Greenland-ᒥ ᓯᕗᓂᒥᒃ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᖑᑦᓱᓂᖏᑦ ᑕᐃᑦᓱᒋᑦ. Asasakka naggueqatikka, Nunatsinni nunanut allanut, inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisutut nuannaarutigaara ICC 14-issaanik ataatsimeersuarnerani oqalugiarsinnaagama. 14-ᖓᑦ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒻᒥᒃ. ᑖᓐᓇ ᑐᖓᓕᕆᓕᖅᑕᖓ ᑲᑎᒪᔪᖃᑕᐅᑦᓱᖓ, ᓯᑕᒪᑦ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓈᓕᖅᑎᓗᒋᑦ ᐅᑦᕿᐊᕕᒻᒥ. Ullumikkut ukiut sisamat qaangiupput kingullermik Utqiaġvimmi naapikkatta. ᐅᑦᕿᐊᕕᒃ. ᑖᕙᓃᖃᑎᒋᓚᐅᕆᑦᓱᒋᑦ ᑲᑎᒪᔩᑦ. ᓯᑕᒪᐃᑦ ᐊᓯᔾᔨᓯᒪᔪᐹᓘᒻᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕐᔪᐊᕗᑦ ᖃᓄᐃᓕᖓᓂᖓ February 2022-ᖑᑎᓪᓗᒍ. ᑖᒃᑯᐊ Putin, Russia ᐅᓇᑕᕐᓂᐊᕆᐊᖅᑐᓯᓚᐅᕐᒪᑕ Ukraine-ᒥᐅᓂᒃ ᐅᓇᑕᕐᓂᖃᓕᖅᓱᑎᓪᓗ. ᑖᓐᓇ ᐊᓕᐊᓇᙱᑐᒻᒪᕆᒻᒥᒃ ᑲᕙᕐᓇᑐᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᓚᕿᓯᒪᒻᒪᑦ. ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᐅᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᓯᒪᓕᖅᑐᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᒦᖃᑎᒌᑦ ᓄᓇᓕᖏᑦᑕ ᑖᑦᓱᒥᖓ Russia-ᒥᐅᓂᒃ ᓇᑯᖅᓴᙱᒪᕆᑦᓱᑎᒃ Ukraine-ᒥ ᐅᓇᑕᕐᓂᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᐅᓚᔾᔭᒋᐊᖅᓯᒪᑦᓱᑕ ᐅᖃᐅᓯᑦᑎᓄᑦ ᑲᑎᖃᑕᐅᑦᓱᑕ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᓕᒫᑎᒍᑦ. ᑖᑦᓱᒥᖓ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᖏᑦᑕ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᓂᖏᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᓂᙱᑑᒐᓗᐊᖅᓱᑕ ᐅᓇᑕᖅᑐᓄᑦ, ᓱᕐᕋᑕᐅᒪᒐᑦᑕ ᐊᔾᔨᒌᙱᑕᖅᑎᒍᑦ ᐅᓇᑕᖅᑐᓄᑦ. ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐅᖃᕈᒪᔪᖓ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓂᒃᑯᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑲᑎᒪᓂᕐᒥᒃ, ᓄᐃᑦᓯᒍᒪᑦᓱᖓᓗ ᐅᖃᐅᓯᖃᕈᒪᑦᓱᖓ ᑖᒃᑯᓂᖓ, ᐃᑉᐱᒍᓱᑦᓱᖓᓗ ᑲᕙᕐᓇᑐᒃᑰᓂᑦᓯᓂᒃ. ᖃᐅᔨᒪᔪᐃᓐᓇᐅᒐᑦᓯ ᑖᓐᓇ Russia-ᒥ ᐅᓇᑕᕐᓂᖏᓐᓂ Ukraine-ᒥ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓯᖁᒥᑦᓯᓯᒪᒻᒪᑕ Ukraine ᐱᖁᔭᖏᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑯᑭᑦᑐᖅ, Canada, Finland, Iceland, Norway, Sweden ᐊᒻᒪᓗ America-ᒃᑯᑦ March ᐅᖃᓚᐅᔪᒻᒪᑕ ᓄᖅᑲᖓᑲᐃᓐᓇᓚᖓᑦᓱᑎᒃ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐃᓚᐅᓂᕐᒥᓂᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᒪᓂᕐᒥᒃ. March 3-ᖑᓕᕐᓂᒪᑦ ᑭᒡᒐᑐᖅᑏᑦ ᑖᒃᑯᓇᙵᑦ ᓄᓇᓂ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᖃᓚᐅᔪᒻᒪᑕ ᐅᕙᑦᑎᓂ ᑲᔪᓯᒍᓐᓇᓂᑦᑎᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᖅᑲᓂᖏᓐᓂ ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᒡᒐᑐᖅᑏᑦ ᐊᑕᐃᓐᓇᑐᒥᒃ ᐃᓚᐅᔪᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᑐᑦ ᑐᑭᑖᕆᓂᕐᒥᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᑕᐃᒪᐃᖏᓐᓇᓴᓗᐊᖅᐸᑦ ᓯᕗᓂᕗᓐᓂ. ᐃᓱᒪᒋᔭᑦᑎᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᒪᔩᑦ ᑲᔪᓯᔪᑦ ᐱᒻᒪᕆᒻᒥᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓂᒃ ICC-ᒃᑯᑦ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᓂᒃᑯᑦ. ᑖᑦᓱᒥᖓ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ ᐱᐅᙱᓕᕙᓪᓕᐊᓂᖓ ᓂᕿᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᑯᒪᖃᖅᑎᓯᒍᑎᓂᒃ, ᐊᑭᑦᑐᕆᓯᒪᑦᓱᑎᒃ ᖃᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᓂᕿᓂᓪᓗ. ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓈᓂ ᐊᑭᑐᔪᐹᓘᒌᖅᑎᓗᒍ ᐊᑭᑦᑐᕆᓪᓚᓯᒪᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᓯᑕᒪᐅᔪᖅᑐᑦ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓈᓕᖅᑎᓗᒋᑦ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ ᑕᑯᓯᒪᓕᖅᑐᒍᑦ 53%-ᒥᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᑭᓪᓕᒋᐊᖅᓯᒪᔪᑦ ᓂᕿᑕᖅᑕᕈᑎᖏᑦ ᐊᒻᒪᓗ 31%-ᖏᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᙱᑦᑐᒍᑎᓂᒃ ᐱᖃᑦᑕᑐᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᕈᖅᐸᓕᐊᓂᖓᓂ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᑕᑯᒍᓐᓇᑐᒍᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᒌᑦ ᑮᓇᐅᔭᑦᓯᐊᙱᑐᑦ ᐃᓄᒻᒪᕆᓪᓗ ᐱᒡᒐᕋᓱᐃᓐᓇᖃᑦᑕᒪᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᑦ ᑲᕙᒪᐃᑦ ᐃᓚᐅᑦᓱᖓ, ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐊᔪᐃᓐᓇᕈᑦᓯᓱᑕ ᓇᓕᖅᑯᐊᕇᑦᑐᒥᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᑐᓂᒃ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᑯᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᑦᑐᓂᒃ ᐃᓄᓐᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᔪᐃᓐᓇᓂᖏᓐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᔾᔨᒌᑦᓯᐊᑐᒥᒃ ᑐᓂᐅᖅᑲᐃᖃᕋᓱᐊᕐᓂᑯᑦ ᐃᓅᓂᒃᑯᓗ, ᕿᒥᕐᕈᐃᓐᓇᕋᑦᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᓂᖏᓐᓄᑦ ᑕᐅᓯᓕᕆᐅᑐᓂᒃ ᐃᑯᒪᖃᕈᑎᐅᔪᓂᒃ. ᑭᓯᐊᓂ ᑖᑦᓱᒪ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᖓ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ ᐃᓄᖁᑎᖏᓪᓗ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑦᓯᒪᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᓂᖏᑦᑕ ᐃᓅᓯᕗᑦ ᐊᓂᕐᕋᑎᓐᓂ ᐊᒻᒪᓗ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ ᐱᓂᐊᕐᓂᓕᕆᓃᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᓪᓗ, ᐊᓯᐊᒍᑦ ᐅᖃᖅᓱᒍ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᓖᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᖃᑎᒌᒻᒪᑕ ᐃᒻᒥᓂᖅᓱᐃᓐᓇᕈᓐᓇᓱᑎᓪᓗ. ᑕᒪᓐᓇ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᔪᖅ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖓᓂᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᒋᐊᖃᕐᓂᖅ, ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᓐᓂᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᙵᕕᖃᕐᒪᑕ ᐱᖁᔭᒥᒃ, ᐱᖁᔭᖅᑎᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᑦᑐᑦ ᓴᐃᒪᓂᕐᒥᒃ, ᐊᑦᑕᓇᖅᑐᒦᑎᑦᓯᑕᐃᓕᓂᕐᒥᒃ, ᐃᓄᐃᓪᓗ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᐃᓅᖃᑎᒌᓐᓂᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᖁᓪᓗᒍ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓲᖑᒋᐊᖃᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑐᙵᕕᖃᕐᓂᒥᒃ, ᒪᓕᒐᖃᕐᓂᒥᒃ, ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᒥᒃ, ᐃᓄᓕᒫᑐᐃᓐᓇᐅᖏᑦᑐᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᖃᑎᒌᓕᒫᑦ, ᖃᓄᐃᓪᓗᐊᕋᓗᐊᖅᐸᑕ ᓄᓇᖏᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑦᔨᒌᖃᕐᒪᑕ ᐃᓪᓕᕆᔭᖏᓐᓂᒃ. ᑖᓐᓇ United Nations-ᑯᑦ ᐱᓇᓱᕝᕕᖏᓪᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᖃᑎᒌᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᖏᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᑦᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᐅᙱᑐᓂᒃ ᐊᑑᑎᔪᑦ ᐅᓇᑕᕐᓂᑯᑦ. ᑖᓐᓇ ᓇᓪᓕᖏᑦ ᓄᓇᐃᑦ ᒥᑭᔫᒐᓗᐊᖅᐸᑕ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐅᕙᒍᑦ, ᐱᓇᓱᐊᖃᑕᐅᓪᓗᑕ ᑭᓯᐊᓂᐅᒻᒪᑦ ᐱᓗᐊᖅᑐᒥᒃ ᐅᓇᑕᕐᓂᖃᖅᑎᓗᒍ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᑦᔭᐅᓪᓚᕆᓪᓗᓂ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ ᐃᓚᐅᓂᖏᑦ ᐊᐅᓚᑦᔭᐸᓪᓕᐊᓂᒃᑯᑦ, ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᑯᑦ, ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓂᑯᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓚᐅᔪᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᔪᕐᓇᕈᑕᐅᔪᖅ ᓱᖃᑦᓯᓂᓪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᕈᑕᐅᓲᓂᒃ United Nations-ᑯᓐᓄᑦ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑲᕙᒪᐅᑦᓱᑕ Kalaallit Nunaat ᐊᑎᕗᑦ ᐊᑐᕐᓗᒋᑦ ᑲᒪᔪᑐᖃᔭᖏᓐᓇᑦᑕ, ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒃᑯᓂᖓ Denmark-ᒥ ᐃᓚᐅᓪᓗᑕ ᑭᓯᐊᓂ. ᐊᑯᑭᑦᑐᑦ ᑖᓐᓇ ᐃᓄᐃᑦ ᓇᐅᑐᐃᓐᓇᖅ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᖃᓄᐃᙱᓂᖏᓐᓂᒃ ᖃᐅᑕᒫᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᒋᐊᖃᑦᑕᓂᒃᑯᑦ ᐃᓅᖃᑎᒌᓐᓂᑯᑦ ᐃᓕᒃᑯᓗ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᑐᙵᕕᖃᑦᓯᓂᐅᒻᒪᑕ. ᐃᓚᒋᐊᕐᓗᒍ ᑕᒪᓐᓇ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᓯᒪᒻᒪᑕ ᑖᑦᓱᒥᖓ UNDRIP-ᒥ ᐊᒻᒪᓗ ILO-ᒥ 169-ᒥ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓚᐅᓪᓗᑐᕋᑦᑕ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᑎᒥᐅᔪᓄᑦ ᐱᖁᔭᖓᓄᑦ ᐃᓅᖃᑎᒌᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓄᑦ. ᐃᓅᑦᓱᑕᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑕᐃᒪᐃᓕᖓᑎᑦᓯᒐᓱᐊᕐᓂᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓯᕗᓕᖅᑎᖏᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊᓗ Nordic ᓄᓇᖏᑦ ᓵᒥᒃᑯᓗ, ᐃᓚᓐᓈᕗᑦ ᓵᒥᒃᑯᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓯᖏᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᕙᑦᑐᓂᒃ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᓯᔪᑦ ᖃᓄᐃᓗᖅᑑᓂᕐᒥᒃ ᐊᖏᖃᑎᒌᒐᓱᐊᕐᓂᒥᒃ ᑖᒃᑯᐊ UN-ᑯᑦ declaration ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐋᖅᑭᓱᖅᑕᐅᓂᖓᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᖅ UN-ᑯᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᒪᓪᓚᕆᑦᑕᖏᓐᓂᒃ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᒪᔪᓂᒃ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᑕᐃᓐᓇᑐᒥᒃ ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᕕᒻᒪᕆᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᓂᐊᕐᓂᖃᕈᑕᐅᓂᖏᓐᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓂᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᑦᑑᙱᑐᖅ ᑭᖑᓂᕐᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᒻᒪᑕ ᓯᕗᓂᖅ ᐱᑦᔪᑎᒋᒻᒥᓗᒍ. ᑲᔪᓯᑦᓱᑕ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᒥᒃ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᖁᕝᕙᕆᐊᕐᓂᒥᒃ UNDRIP-ᒥᒃ, ᐃᓘᓐᓇᖏᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᒥᓂᒃ ᐃᓘᓐᓈᒍᑦ ᐊᑐᕈᓐᓇᓯᐊᕐᓂᑯᑦ ᐃᓚᐅᑎᓪᓗᒍ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓂᖓ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ, ᐃᑲᔪᖅᓯᓱᓂᓗ ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ ᐃᓅᓂᕐᒥ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓂᖅ ᐃᖏᕐᕋᓂᖏᓐᓂᒃ ᓯᓚᑖᒍᑦ UN-ᑯᑦ ᐃᓄᑦᑎᒍᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᑕ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᒪᓂᖓᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᓃᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᓃᓪᓘᓐᓃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᖓᒻᒪᑕ ᑲᑎᒪᓂᕐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊ United Nations ᑐᙵᕕᓕᐊᕆᓯᒪᔭᖓᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᓯᓚᓕᕆᓂᒃᑯᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᓂᖏᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐆᑦᑐᕋᐅᑎᑦᓯᐊᑦ. ᐊᕗᖓᕆᐊᓪᓚᒃ, ᐊᑯᑭᑦᑐᑦ ᐃᓚᐅᓪᓚᕆᒻᒥᒪᑕ ᐊᖏᖃᑎᒌᒐᓱᐊᖅᑐᓂ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᖁᔭᓕᕆᓂᒃᑯᑦ, ᐱᖁᔭᒃᑯᑦ ᐃᒪᖅᐱᐅᑉ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᐅᓕᐊᖅᑕᐅᒐᓱᐊᕐᓂᖏᓐᓂ, ᑲᔪᓯᑕᐅᒐᓱᐊᕐᓂᖏᓐᓂᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑐᖅᑕᐅᒍᓐᓇᓂᖏᑦ ᓄᓇᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᓴᓇᕐᕈᑎᐅᒻᒪᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᑦᓱᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒧᑦ, ᐊᑯᑭᑦᑐᒧᑦ, ᓯᓚ ᓄᓇᖃᑎᒌᓐᓂᑯᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᐅᓕᐊᕆᒐᓱᐊᕐᓂᑯᑦ, ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᖅᑎᓯᓂᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓄᑦ ᐃᓄᓐᓄᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᓲᖑᓂᖏᓐᓂ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᒪᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᓪᓗᒍ ᓯᕗᓂᕐᒥ ᑕᑯᓐᓈᑕᕗᑦ ᐃᖏᕐᕋᓂᖓ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ICC-ᒃᑯᓂ ᐅᕙᑦᑎᓂ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᐊᓪᓚᖅᑲᐅᔪᒍᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᑎᒪᔪᐃᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᕙᒪᐅᑦᓱᑕ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᒪᖅᐱᒥᒃ ᐅᖄᑦᓱᑕ, ᐅᖃᓪᓚᐱᒍᒪᒻᒥᔪᒍᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓂᒥᒃ ᑲᓇᑕᒥ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᒥᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ, ᑖᓐᓇ ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᖅ ᑕᖅᑐᐸᓗᒃ, ᑖᓐᓇ ᐊᖏᔪᐹᓘᒻᒪᑦ ᐱᓂᐊᕐᓂᓕᕆᓂᖏᑦ ᐅᐱᒋᒍᓐᓇᓱᒋᓪᓗ, ᐅᐱᒋᑦᓱᒋᓪᓗ, ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑦᓯᓯᒪᒐᑦᑕ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᓐᓇᒪᑕ ᓴᐃᒪᓂᕐᒥᒃ. ᑖᓐᓇᑕᒐ ᓱᓕᔪᒥᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᐱᖁᔭᕆᔭᐅᔪᖅ. ᓄᖅᑲᕆᐊᕈᑎᒋᓗᒍ ᐅᖃᕈᒪᒻᒥᔪᖓ ᓂᐱᓕᓐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑭᖑᓂᖅᑎᒍᑦ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᓯᓂᒃᑯᑦ ᐊᑦᔨᒌᐸᓱᒻᒥᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᒪᒋᔭᐅᖏᓗᐊᖅᓯᒪᓂᖏᑦ. ᑐᙵᓱᑦᑎᑕᒃᑲ ᓂᐱᒋᔭᖏᑦ ICC-ᒃᑯᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᖏᑦ, ᐃᓘᓐᓇᓕᒫᖏᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖅᑎᓗᒋᑦ ᑲᓇᑕᒥ, ᐃᓄᐃᑦ ᐊᐅᓚᑦᔭᐸᓪᓕᐊᓂᖏᓐᓄᑦ ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ ᓄᓇᖏᓐᓂᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᑕᖅᑐᐸᓗᒃ ᒥᑦᓯᖏᓐᓂ. ᓲᖑᔪᒥᒃ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓂᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕙᒍᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᕕᑦᓴᖃᓪᓗᑐᕆᐊᖃᕐᒪᑦ ᓄᐃᑦᓯᓂᕐᒥᒃ, ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᓂᕐᒥᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓈᑦ ᐅᓪᓗᒥ ᐊᒻᒪᓗ ᖃᐅᑉᐸᑦ. Thank you, Minister Motzfeldt. ᓇᑯᕐᒦᒃ, Minister Motzfeldt. It is now time on our agenda for the International Indigenous Human Rights and International ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᐊᓂᖅᑎᕆᔪᐃᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓅᓕᖓᔪᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦᑎᒍᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᐅᒨᓕᖓᔪᓂᒃ ᐅᖄᓚᖓᓕᕐᒥᔪᖅ Dalee Sambo. ᓇᑯᕐᒦᒃ Monica, ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᐅᖃᐅᓯᕆᔭᐅᕋᑖᖅᑐᓂᒃ Vivi-ᒧᑦ ᐅᐱᒍᓱᑉᐳᖓ ᓇᑯᖅᓴᖅᐳᖓ ᐱᓗᐊᖅᑐᒥᒃ ᐱᖁᔭᕐᓅᓕᖓᔪᓂᒃ, ᐱᓗᐊᖅᑐᒥᓪᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦᑎᒍᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᖏᑦ ᐊᓂᖅᑎᕆᔪᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᖃᓄᖅᑑᓂᕆᖃᑦᑕᑕᖏᑦ ᓄᓇᖃᕐᕕᑦᑎᒍᑦ. ᑖᓐᓇ ᓇᐃᑦᑑᑎᓪᓗᒍ ᓇᐃᑦᑐᒥᒃ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑦᓯᓚᖓᔪᖓ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ. ᑖᓐᓇ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᓚᖓᔭᕋ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᓄᐃᑎᓯᔭᕋ. We had to have lunch, we routed in council. So I had lunch. So this brief report will cover additional ᓇᐃᑦᑑᑎᓪᓗᒍ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒋᓚᖓᔭᕋ ᐃᓚᐅᓂᕆᓲᕗᓐᓄᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᖓᔨᖏᓐᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᖓᔨᕐᔪᐊᖏᑦ. Crystal Martin-Lapenskie ᐅᖃᓚᐅᕐᒪᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᙳᖅᐸᓕᐊᔪᐃᑦ ᐅᓐᓂᑑᑎᓕᐊᕆᓯᒪᔪᐃᓐᓂ. Up until the pause of the Arctic Council, we have consistently been involved in this. ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᐅᓲᖑᔪᒍᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᖓᔨᖏᓐᓄᑦ 1996-ᒥ ᐊᖏᕈᑎᐅᓚᐅᖅᓯᒪᑎᓪᓗᒍ, ᑖᓐᓇ 25-ᖑᒍᑎᐅᓕᖅᑐᖅ ᐊᕐᕌᒍᖏᓐᓂ ᓇᓪᓕᐅᓂᖅᓯᐅᓂᐅᓯᒪᓕᖅᑐᖅ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᖓᔨᖏᑦᑕ. ᑖᓐᓇ Iceland-ᒧᑦ ᑐᑭᒧᐊᖅᑕᐅᔪᖅ ICC-ᒃᑯᑦ ᐊᔪᐃᓐᓈᕈᑎᖃᖃᑦᑕᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᖓᔨᖏᑦᑕ ᑎᓕᔭᐅᕈᑎᒋᖅᑳᓚᐅᖅᓯᒪᔭᖓᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᓗᖅᑯᓯᕗᑦ ᓯᕗᓪᓕᐅᔭᐅᖁᔭᕗᓪᓗ ᓲᓱᒋᔭᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᒋᐊᓪᓚᕆᐊᖃᖅᑐᒍᑦ. ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᖓᔨᖏᓐᓂ ᓄᐃᑦᓯᓯᒪᔪᒍᑦ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐊᕙᑎᐅᑉ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᓕᑦᑎᓂ ᐃᓄᓕᕆᔭᖃᙱᓗᐊᕐᓂᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᐅᑉ, ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᐅᓪᓗ ᐃᑉᐱᒋᔭᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖓ. Meaningful engagement and the use of Indigenous knowledge together with ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᓪᓗ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᖏᑦ ᑐᙵᕕᒋᔭᐅᓗᑎᒃ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᐅᓚᖓᔪᓄᑦ ᐊᑑᑎᔭᐅᔪᑦᓴᐅᒋᐊᖏᓐᓂᒃ. Interpreters, I'll try to speak a little slower. My apologies. ᐃᓛᓂᐅᙱᑐᖅ ᑐᓵᔨᓂᒃ ᐃᓱᒪᙱᓗᐊᓕᕐᓂᕋᒪ, ᓱᒃᑲᐃᑑᓂᖅᓴᐅᓗᖓ ᐅᖄᓚᖓᕗᖓ. Competition and conflict. ᐅᑭᐅᖅᑕᑑᓪᓗ ᓄᓇᖓ ᐊᑭᒪᔫᑎᕕᐅᓕᕐᓗᓂ ᑕᐃᒪᐃᒋᐊᖃᙱᓂᖓᓂᒃ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᑦᓯᒥᔪᒍᑦ. ᐊᒻᒪᓗ Chukotka-ᒥᐅᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᖏᑦ ᐃᓚᐅᓕᐅᒥᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐃᑉᐱᒍᓱᒻᒥᔪᒍᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᖓᔨᖏᓐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓄᖑᐃᓇᑎᑦᓯᑕᐃᓕᓂᕐᒥᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᕐᒧᑦ ᑲᑎᖓᔨᖏᑦ. Including the protection of the Arctic marine environment, the conservation ᐅᑭᐅᖅᑕᑑᓪᓗ ᐃᒪᖅᐱᖓᑕ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖓ, ᐅᑭᐅᖅᑕᑑᓪᓗ ᓄᓇᖓ ᐱᕈᖅᑐᖏᓪᓗ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᐃᑉᐱᒍᓱᐊᓱᐊᑦᓯᐊᓂᕐᒥᒃ ᓇᐅᑦᓯᑐᐃᖃᑦᑕᓂᕐᒥᓗ ᐱᓇᓲᑎᑦᓴᐃᑦ. ᓇᐅᓕᒫᓪᓗ ᐊᓂᖅᑎᕆᔪᐃᑦ ᐃᓗᓯᖏᑦ ᐃᑉᐱᒋᔭᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ICC-ᒃᑯᓪᓗ ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᐃᑦ ᐃᒻᒥᓂᐊᕐᓂᐅᑉ ᖃᓄᖅᑑᕈᑕᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖓᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᓄᓇᓕᓐᓂ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖅᐸᑐᒍᑦ ᐃᒻᒥᓂᐊᖅᑕᐃᓕᒪᒍᑎᑦᓴᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᓂᕐᒥᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓱᒪᐅᑉ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖓᓂᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖄᒍᑎᖃᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒥᔪᒍᑦ ᓄᕙᓐᓇᔪᖅ ᐃᖅᐸᓯᒪᓪᓕᓚᐅᕐᒥᑎᓪᓗᒍ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᓪᓗᔪᐊᖃᙱᓗᐊᕐᓂᖅ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐋᓐᓂᐊᓯᐅᕆᕕᓐᓂ ᐋᓐᓂᐊᑦ ᓄᐃᕙᑦᑐᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐳᕙᓪᓗᓇᐃᑦ ᐊᓯᖏᓪᓗ ᐋᓐᓂᐊᑦ ᐱᑕᖃᕐᓂᖏᓐᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂ. ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᙵᔨᖏᑦᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᒥᐅᔪᖁᑎᖏᑦ ᓄᖑᐃᓐᓇᑎᑦᓯᑕᐃᓕᓂᕐᒥᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᕐᒧᑦ ᑐᕌᕐᓂᓕᐊᖑᓯᒪᔪᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑲᑎᒪᔨᐅᕕᖃᖅ ᐊᑕᐃᓐᓇᓕᒫᖅᑐᒥᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓕᕆᓂᕐᓅᓕᖓᔪᓄᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᔨᒻᒪᕆᓐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᕐᓂᔪᒍᑦ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍᑦᑕᐅᖅ Antarctic ᐱᖁᔭᖅ, Antarctic-ᒨᓕᖓᔪᖅ ᐱᖁᔭᖅ. ᒫᓐᓇᐅᑎᓪᓗᒍ ᐋᖅᑭᓯᒪᐅᑎᑦᓴᐃᑦ ᓄᐃᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᐅᓐᓂᑑᑎᒍᑎᐅᓯᒪᙱᑦᑑᒐᓗᐊᖅ ᖃᒻᒥᒃᑯᑦ ᓄᐃᑕᐅᓛᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᑐᑭᓯᒪᒋᐊᖃᖅᑐᒍᑦ ᑭᖑᓂᖓᒍᑦ ᐊᓯᖏᑦ ᓄᐃᑕᐅᒋᐊᖅᓯᒪᒻᒪᑕ, ᐊᒻᒪᓗ ᓇᐃᑦᑐᒥᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒨᓕᖓᔪᓂᒃ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒥᒃ ᓄᐃᑦᓯᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ ᓯᑕᒪᐅᔪᙱᒐᖅᑐᓂᒃ ᑐᕌᕐᓂᖃᖅᑎᓪᓗᒍ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥᐅᓂᒃ ᓄᖑᐃᓐᓇᑎᑦᓯᑕᐃᓕᓂᕐᒧᑦ ᑲᑎᒪᔩᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᑦᓱᒋᑦ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ. ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᓇᐅᓕᒫᑦᓯᐊᑦ ᖃᖓᑐᐃᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᒃᑯᑦ ᑳᒋᐊᖃᙱᓂᖏᓐᓂᒃ ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᖏᓐᓇᓕᒫᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐆᒪᔪᖅᓯᐅᓂᕐᒧᑦ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᐃᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᑲᔪᖅᓯᒪᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ SDG-ᒨᓕᖓᔪᓂᒃ ᓵᒥ ᑲᑎᙵᔨᖏᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᑦᓱᒋᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒥ Vivian Motzfeldt ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᒪᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᓇᑯᕆᑲᐃᓐᓇᑕᕋ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᓲᖑᒐᑦᑕ ᓵᒥᒃᑯᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐃᓚᐅᕕᖃᖃᑦᑕᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᙵᔨᕐᔪᐊᖏᓐᓄᑦ 2022-ᒥ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒨᓕᖓᔪᐃᑦ ᑲᑎᒪᓂᐅᓲᑦ ᐃᓚᐅᕕᒋᓲᕆᑦᓱᒋᑦ, ᐃᓗᖅᑯᓯᑎᒍᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᓰᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕙᒍᑦ ᓯᐊᒻᒪᑎᑦᓯᖃᑎᐅᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᓱᓇᓂᒃ ᑐᑭᖃᕐᒪᖔᑕ ᓱᓇᑐᐃᓐᓇᒨᓕᖓᔪᐃᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᖏᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᓄᓇᓕᖏᓐᓂ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖅᓱᑕ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᑭᒡᒐᑐᖅᑎᖓᓂᒃ ᐱᐊᕋᕐᓄᑦ, Pikialasorsuaq, ᐃᓄᓐᓄᑦ ᐊᐅᓚᑕᐅᓗᑎᑦ ᑎᒥᐅᔪᐃᑦ ᑭᙴᒪᓇᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᓯᒪᒻᒥᔪᒍᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ᐃᓄᓐᓄᑦ, ᑲᓇᑕᒥᐅᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᓂᒥᐅᓄᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᓵᒥ ᑲᑎᙵᔨᖏᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᑦᓱᒋᑦ ᓄᐃᑦᓯᖃᑎᒌᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ ᐃᓱᒫᓗᒍᑎᐅᕙᑦᑐᓂᒃ ᐊᑐᓕᖅᑎᑕᐅᓯᒪᙱᓗᐊᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᓇᐅᓕᒫᑦ ᐊᓂᖅᑎᕆᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᐸᐸᑦᓯᕕᖓᓂ ᐃᓚᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᓪᓗ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᑉᐸᓴᖅ ᐅᖃᓚᐅᕐᒥᔭᕋ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖓᓅᓕᖓᔪᖅ, ᐅᔪᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᖃᖅᐸᒥᔪᒍᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓪᓗᔪᐊᖃᙱᓗᐊᕐᓂᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓂ, ICC-ᒃᑯᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᓯᒪᖃᑦᑕᑐᐃᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᐅᖃᑦᑕᓚᐅᔪᓄᑦ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᒪᓕᕐᓂᒧᑦ, ᓇᒻᒥᓂᖅ ᑲᕙᒪᒍᒪᓕᕐᓂᒧᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᒻᒪᕆᐅᑎᓕᐊᕆᓯᒪᔭᖓ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥᐅᑦ ᑖᒃᑯᐊᖑᓗᑎᒃ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐊᐅᓚᑦᓯᔪᑦᓴᐅᓂᖏᓐᓂᒃ, ᐅᖃᕆᐊᓪᓚᓱᒍᓗ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓲᖑᒻᒪᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖃᕐᕕᖃᑎᒌᙱᑦᑐᐃᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᓄᐃᑦᓯᖃᑦᑕᓱᑕᓗ ᖃᓪᓗᓈᓄᑦ ᑎᑭᑕᐅᓯᒪᓂᕗᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᓕᒫᒥ. ᐅᓇ ᐊᑦᔨᙳᐊᖅ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᔪᖅ ᐱᔭᕆᐊᑭᑦᑐᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑑᓂᖓᓂᒃ ᐃᒪᖅᐱᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐊᖏᖃᑎᒌᒐᓱᐊᕐᓂᓅᓕᖓᔪᖅ. ᑖᓐᓇ BBNJ, Vivian ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᒥᔭᖓ, ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᙵᔨᕐᔪᐊᖏᑦᑕ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᖏᑦ ᐱᔭᕆᐊᑭᑦᑐᑐᐃᓐᓇᐅᙱᒻᒪᑕ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᖏᖃᑎᒌᒐᓱᐊᕐᓃᑦ ᐊᑑᑎᓲᖑᑦᓱᑎᒃ ᐱᔭᕆᐊᑭᑦᑑᒐᑎᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᙵᔨᕐᔪᐊᖏᓐᓂ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᐅᓲᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᑦᑎᖃᑦᓯᐊᖏᓐᓂᖅ ᐱᑦᔪᑎᐅᑎᓪᓗᒍ ᑮᓇᐅᔭᖃᑦᓯᐊᖏᓐᓂᓗ ᐱᑦᔪᑎᐅᑎᓪᓗᒍ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᕈᓐᓇᓚᐅᙱᑦᑐᒍᑦ ᐊᔪᐃᓐᓇᓂᕗᓪᓗ ᐃᑉᐱᒋᔭᖃᓗᐊᙳᐊᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒪᖅᐱᓕᕆᓂᕐᒨᓕᖓᔪᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ Nobel Institute-ᒧᑦ ᖃᐃᖁᔭᐅᓯᒪᓂᕗᑦ ᐅᖄᒋᐊᖅᑐᓯᒪᑦᓱᑕ BBNJ-ᒨᓕᖓᔪᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᖏᖃᑎᒌᒐᓱᐊᕐᓂᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖄᒍᑎᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᓂᕐᓂ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ UNESCO ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᑦ, ᓄᓇᕐᔪᐊᓕᒫᒥ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᕐᒥ ᓄᖑᐃᓐᓇᑎᑕᐃᓕᓂᕐᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᒪᓂᖓ ᐊᕐᕌᒍᓄᑦ 10-ᓄᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖓ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐅᓚᑕᐅᒍᓯᖓ. ᓯᓚᑖᒍᓪᓗ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᒋᐊᓪᓚᕋᓱᐊᕐᓂᖅ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᑎᑦᓯᓂᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓗᓕᔅᓵᓂ ᐋᓯᕕᔅᓱᐃᓪᓗ ᐊᐅᔪᐃᑦᑐᖏᑦ ᐅᖄᒍᑎᐅᖃᑦᑕᓚᐅᔪᒻᒥᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊᓗ EU EU-ᒃᑯᑦ ᐅᖄᒍᑎᒋᖃᑦᑕᓚᐅᔭᖏᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒨᓕᖓᔪᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐃᓚᐅᕕᒋᑦᓯᐊᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐅᖄᖃᑎᖃᖅᓱᑕ ᑲᑎᒪᖃᑎᖃᖅᓱᑕᓗ ᖃᐅᔨᒪᔨᒻᒪᕆᓐᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓂᓪᓗ Brussels-ᒥ ᐊᑑᑎᓚᐅᔪᖅ ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᓂᖅ 2020-ᐅᑎᓪᓗᒍ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓪᓗ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ ᐊᖏᕈᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ 2017-ᖑᑎᓪᓗᒍ. ᐅᖃᐅᓯᑖᕐᕕᒋᖃᑦᑕᓚᐅᔭᕗᑦ ᑕᐃᒃᑰᓇᓗ ᐊᔪᐃᓐᓇᕈᑎᒋᖃᑦᑕᓚᐅᔪᑦᓱᒋᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᑎᑦᓯᒐᓱᐊᖅᓱᑕ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐃᓚᐅᖃᑎᒋᑦᓱᒋᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓅᓕᖓᔪᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊᓗ EU-ᒃᑯᑦ ᐱᓇᓲᑎᓕᐊᕆᓯᒪᔭᖏᑦ ᐊᑐᖅᓱᑕ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖃᕆᐊᓪᓚᖃᑦᑕᓚᐅᔪᒻᒥᔭᕗᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᒪᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᑲᑎᙵᔫᕕᖏᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕙᒍᓪᓗ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕆᐊᖃᕐᓂᕗᑦ ᓄᓇᕗᓐᓄᑦ, ᐊᕙᑎᕗᓐᓄᑦ, ᓄᓇᒧᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᑦᓴᖑᒍᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓄᓇᐅᑉ ᐃᑭᐊᖓᓃᑦᑐᓂ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕆᐊᖃᕐᓂᕗᓐᓄᑦ ᐅᖃᕆᐊᓪᓚᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ. ᑖᓐᓇᓗ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᓂᕆᓚᐅᔪᒻᒥᔭᕗᑦ ᐃᑉᐸᓴᖅ ᐅᖃᕈᑎᒋᓚᐅᕐᒥᔭᕋ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᓂᕗᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖓ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᓕᐅᒥᒋᓐᓇᓕᒫᕆᐊᖃᖅᑕᕗᑦ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᐊᔪᐃᓐᓇᕈᑎᐅᓯᒪᒻᒪᑦ, ᐃᓄᐃᓪᓗ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᒪᒋᐊᖃᕐᒥᓱᓂ ᓇᐅᓕᒫᓂᖅᑎᕆᔪᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓄᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓗᓐᓈᒎᖅᑐᓂ ᐱᓂᐊᕐᓂᐅᖃᑦᑕᑐᓄᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖃᑦᑕᕋᑦᑕ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᓲᕗᓐᓂ ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ ᒐᕙᒪᐅᔪᓂᒃ, ᐃᒪᓐᓇᓗ ᐅᖃᕈᒪᒥᔭᕋ ᐃᓱᓕᒋᐊᕈᑎᒋᓗᒍ. ᐱᕕᑦᓴᖃᕆᐊᖃᕋᑦᑕ ᐱᓗᐊᖅᑐᒥ ᐅᕕᒐᖅᑐᕗᑦ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᖃᑦᑕᕆᐊᖃᕐᒥᒐᑦᑎᒋᑦ ICC-ᒃᑯᓗ ᑲᑎᒪᓂᓕᒫᕆᓯᒪᔭᖏᓐᓂ ᐅᕕᒃᑲᐃᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᖃᑦᑕᒪᑕ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᕗᓐᓂᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐆᑦᑑᕋᐅᑎᑦᓴᓯᐊᖅ, Jimmy ᖃᐃᕈᕐᒦᒻᒪᑦ ᑐᑯᒥᙳᐊᓗ, Elizabeth Hensley-ᓗ ᐊᓯᖏᓪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᐅᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒪᑕ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦᑎᒍᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᓲᕗᓐᓂᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖓ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᒋᐊᖃᖅᑐᕆᒐᒃᑯ, ᑕᒃᑯᒧᓪᓗ ᓵᖓᐅᑎᓗᑕ, ᑲᑎᒪᓕᕋᑦᑕ ᐱᐅᔫᓲᖑᒻᒪᑦ ᐃᒻᒥᒎᓇᖅᑐᑎᒍᓪᓗ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Dalee. Dalee. Now I'm gonna give each country about 3 minutes. ᑕᐃᒪ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᓂ ᐱᕕᖃᖅᑎᓯᓚᖓᓯᔪᖓ ᑕᖅᓵᐱᓐᓂᑦ ᐱᖓᓱᒐᓚᓐᓂᒃ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓂᕐᒧᑦ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᒥᓂᓪᓗ ᐅᖃᕈᓐᓇᕕᖃᖅᑎᓗᒋᑦ ᐱᒋᐊᖅᐱᒋᓗᒋᑦ ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᓐᓂ. Kulunnguaq Berthelsen, ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᑎᓐᓂᒃ ᐊᐱᖅᓲᑎᑎᓐᓂᓘᓐᓃᑦ ᐅᖄᓕᕆᑦ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ Dalee. Volume. ᐅᓇ volume. ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᑦᑐᖓ ICC-ᒧᑦ. ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒥ ᐅᖄᕙᓪᓕᐊᓱᖓ, ᐅᓂᒃᑳᑕᐅᔪᓂᓪᓗ ᑐᓵᖃᑦᑕᓱᖓ ᐅᖃᕈᓐᓇᑐᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᑐᒪᕆᐊᓘᖃᑦᑕᓯᒪᓂᑦᓯᓂ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᐱᒋᔭᖃᓪᓚᕆᐊᓗᑦᑐᒍᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᖃᑦᑕᓕᕐᓂᕆᓚᐅᖅᑕᓄᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑕᑎᓐᓄᓗ. Thank you. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑕᑎᑦ ᐱᒻᒪᕆᐊᓘᒻᒪᑕ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓱᒪᑦᓱᖓ ᐱᓇᓱᐊᒋᐊᖃᕋᑦᑕ ᐱᐅᓯᒋᐊᕈᑎᑦᓴᓂ ᐃᓅᓯᕗᓐᓂ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑎᒍᑦ. The audio. ᑕᒐ ᐆᑦᑑᕋᐅᑎᒋᓗᒍ ᐅᖃᕈᓐᓇᑐᖓ ᑕᒫᓂ ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᐃᓗᓕᓴᒦᑦᑐᒍᑦ. ᐃᓕᑦᓯᓂᓪᓗ ᐃᓅᖃᑎᕗᓐᓂ ᑭᖒᒪᑦᓯᔪᒍᑦ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᓚᖓᓚᐅᔭᕗᓐᓂ. ᑕᒐ ᐃᓗᓕᓴᒥ ᐱᓱᕋᔭᑐᐃᓐᓇᑐᖃᕋᓗᐊᕈᓂ ᑕᑯᑦᓴᐅᒪᑕ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᓂᓯ. ᑕᒐ ᑕᑯᒍᓐᓇᑐᒍᑦ ᓄᓇᓕᖏᑦ ᑕᒫᓂ ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᒥᒻᒪᑕ ᐱᓂᐊᕐᓂᓕᕆᔨᓪᓗ ᖃᐅᔨᒪᒋᐊᖃᕐᒥᓱᑎ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᑦᓯᐊᖃᑦᑕᖏᑐᐊᖅᐸᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒍᓐᓇᖏᒍᑎᓕ, ᐱᖃᔭᖏᒍᑎᓕ ᐃᓅᓯᕆᓲᖏᓐᓂ ᑐᑭᓯᒍᓐᓇᒥᔪᒍᑦ, ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓇᖅ. ᓄᑭᖃᕈᓐᓇᐅᑎᒥ ᐱᑕᖃᖅᑎᓯᐊᕐᓗᒋᑦ ᐱᓗᐊᖅᑐᒥ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᓄᓇᖃᕐᓗᑕ. I'm sorry, the audio is challenging. ᐊᒻᒪᓗ. ᐅᖃᕆᐊᓪᓚᑐᐃᓐᓇᓗᒍ. Dalee-ᐅᑉ ᐅᖃᐅᓯᕆᒌᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑕᕋᓗᐊᖏᑦ ᐊᒥᓲᓂᖅᓴᐃᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᔪᓯᑎᒋᐊᖃᓚᖓᒐᑦᑎᒋᑦ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᖃᐃᔪᓂ. ᑕᐃᒪᓗ ᑲᑎᙵᔨᕗᑦ ᓴᐳᒻᒥᓯᒪᑦᓯᐊᒪᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᑦ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐱᓇᓱᐊᕋᓗᐊᖅᐸᖏᑦ, ᐅᕙᑦᑎᓂ ᐱᓂᐊᕐᓂᓕᕆᕕᑦᑎᓂ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᒥᒻᒪᑕ, ᐱᒻᒪᕆᐅᕗᑦ ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒐ ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᒋᐊᖃᕐᒪᑕ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᐃᑦ, ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ Dalee, ᑲᔪᓯᑎᑦᓯᐊᕈᓐᓇᓚᐅᕋᕕᒃᑭᑦ. Thank you. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Dalee, were you gonna comment? ᐅᖃᓚᖓᑲᐃᓐᓇᕿᑦ? Or do I go to the next one? Thank you, Monica. Perhaps we can hear the commentary. ᓇᑯᕐᒦᒃ Monica. Each ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᕆᔭᐅᔪᓂᒃ ᑐᓵᓗᑕ. Okay. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. Now we'll Thank you. Go to the head of delegation for Alaska. Alaska-ᒥᐅᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᖓᓄᑦ ᐊᐃᓯᒻᒥᔪᒍᑦ, ᐊᑎᕐᒥᒃ ᓯᕗᕋᕐᒥᖏᑦᑐᖓ, ᑭᓯᐊᓂ ᓄᓇᓂ ᑕᓪᓕᒪᓂ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓃᒐᑦᓯ, ᐊᐱᖅᓲᑎᖃᑐᐊᕈᑦᓯ, ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᑐᐊᕈᑦᓯᓘᓐᓃᑦ, ᖃᐅᔨᑎᑕᐅᒍᓐᓇᖁᖓ. Could the chairperson tell me who's speaking? Maybe Jimmy Stotts, you can let us know who's talking. Jimmy Stotts-ᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᑎᑦᓯᒐᔭᖅᐸ ᑭᓇ ᐅᖃᓚᖓᒻᒪᖔᑦ, ᐃᕝᕕᓘᓐᓃᑦ. No, it's not me. I don't think we had any questions. ᐊᐱᖅᓲᑎᖃᖅᑰᖏᓐᓇᑕ. Okay, thank you. Let me ask Vivian to confirm that. Vivian ᓱᓕᒻᒪᖔᕐᒪ ᐊᐱᖅᓱᓚᐅᑲᓪᓚᒍ. Thank you, Jimmy. ᓇᑯᕐᒦᒃ Jimmy, ᐅᑎᕐᕕᖃᓚᖓᕗᒍᑦ ᐃᓕᑦᓯᓂᒃ, ᖃᐅᔨᑎᑕᐅᓚᖓᕗᒍᑦ Vivian ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕐᓂᐸᑦ, ᑲᓇᑕᓕᐊᓯᒻᒥᔪᒍᑦ, ᓯᕗᓕᖅᑎᕗᑦ Natan Obed, ᑲᔪᓯᒋᑦ. Madam Chair, this is Vivian Korthuis. Vivian Korthuis-ᖑᕗᖓ. Head of Delegation for Alaska Caucus. ᓯᕗᓕᖅᑎᒋᔭᐅᕗᖓ Alaska-ᒥ ᑲᑎᙵᔨᓄᑦ. I apologize. ᑐᓵᒍᓐᓇᑲᐃᓐᓇᖏᓐᓇᑕ ᐃᓕᓐᓂᒃ, ᐃᓛᓂᐅᙱᑑᖅᐳᖓ. ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᖅᐳᒍᑦ ᓇᐃᑦᑑᒐᓗᐊᓂᒃ. Vivian. ᑲᔪᓯᒋᑦ Vivian. Thank you, Madam Chair. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᑐᑭᒧᐊᑦᑎᓯᔨ, ᐅᓪᓛᒃᑯᑦ ᐃᓘᓐᓇᓯ ᑲᑎᙵᔩᑦ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᓕᒫᓂ. Vivian Korthuis ᐊᑎᕋ, ᐊᐅᓚᑦᓯᔨᒻᒪᕆᒋᔭᐅᕗᖓ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᓐᓂᖓᓄᑦ ᓄᓇᓖᑦ. ᐅᓪᓗᒥ Bethel, Alaska-ᒦᑦᓱᑕ ᑲᑎᒪᖃᑎᐅᕗᒍᑦ, ᐅᖃᐅᓯᖃᕈᒪᕗᒍᑦ ᐊᒥᓲᓗᐊᙱᑐᓂᒃ ᑐᓴᖅᑎᑕᐅᒍᑎᒋᖃᑦᑕᖅᑕᕗᓐᓄᑦ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᒥ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᕆᓂᐊᖅᑕᖏᓐᓂᒃ ᑕᐃᓕᐅᑉ ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᑕᖏᓐᓂᒃ. ᓯᕗᓪᓕᒥ ᐅᖃᖅᑳᕈᒪᕗᒍᑦ ᓇᑯᕐᓴᓂᕗᓐᓂᒃ ᑐᓂᓯᒪᓂᕆᓚᐅᖅᑕᖓᓂᒃ, ᐃᓅᓯᕐᒥᓂᒃ ᑕᐃᒪᙵᑦ ᑐᓂᓯᒪᓂᖓᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᑦᓯᐊᖏᓐᓇᓕᒫᕐᓂᖓᓂᓪᓗ ᑕᐃᓕᐅᑉ ᐊᕐᕌᒍᓂᒃ ᐊᒥᓲᓕᖅᑐᓂᒃ ᖄᖏᖅᑐᓂᒃ, ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᓚᐅᖅᓱᓂᓗ, ᐃᓕᑕᖅᓯᒍᒪᒻᒥᓱᑕᓗ ᐃᓅᓯᕐᒥᓂᒃ ᑐᓂᓯᒪᓂᖓᓂᒃ, ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓂᒃ, ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓂᒃ. ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᒋᕗᒍᑦ ᑕᐃᓕᒥᒃ ᓯᕗᒧᐊᖅᑎᓯᒋᐊᓪᓚᓯᒪᑲᐃᓐᓇᒪᑦ, ᐃᓛᒃ ᐅᖃᐅᓯᖃᑲᐃᓐᓇᒪᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒥᓂᒃ, ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒥᒃ, ᐱᐅᒃᑯᑎᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒥᒃ, ᐃᓄᓕᕆᔨᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒥᒃ, ᐊᕙᑎᕗᑦᑕ ᑲᒪᒋᔭᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ, ᐃᒪᕐᐱᓗ ᑲᒪᒋᔭᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖓᓂᒃ, ᖃᓂᒻᒪᓯᐅᑉ 19 ᓱᕐᕋᐃᓂᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᓕᓐᓂᒃ ᐃᓄᑭᓐᓂᐹᖁᑎᕗᓐᓂᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ, ᐃᓅᓯᕐᒥᒃ ᑭᐱᓯᖃᑦᑕᓂᐅᑉ ᐱᓇᐃᓗᑕᐅᓂᖓᓂᒃ, ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᓂᖓᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓗᐊᖅᑐᒥ ᓄᓇᓕᓐᓂᒃ, ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᓕᖏᓐᓂᒃ ᓴᐳᑎᓯᒪᓂᕐᒥᒃ. ᑕᐃᒪ ᐅᖃᕈᑎᓗᒋᑦ Alaska-ᒥ ᑲᑎᙵᔨᐅᖃᑎᕗᑦ, ᓇᑯᕐᒦᐸᕗᑦ ᑕᐃᓕ ᐃᓅᓯᕐᒥᓂᒃ ᑐᓂᓯᒪᐃᓐᓇᓂᖓᓄᑦ, ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᓂᒃ ᐱᓇᓱᒍᔾᔨᓂᖓᓄᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ Vivian, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᑲᓇᑕᐅᑉ ᓯᕗᓕᖅᑎᖓᓄᑦ ᐊᐃᓯᒋᕗᒍᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Monica. ᓯᕗᓪᓕᒥ ᐃᓕᑕᖅᓯᒍᒪᔪᖓ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑕᑎᓐᓂᒃ ᑕᐃᓕ ᐱᒻᒪᕆᓂᒃ. ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᐱᓇᐃᓗᑕᓂᒃ ᐊᕐᕌᒍᓂᒃ ᐊᒥᓱᒐᓚᐅᓕᖅᑐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᐅᓯᒪᓃᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑲᓛᓖᑦ ᓄᓈ, Chukotka-ᒥ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᓐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᐅᖃᑎᒋᓐᓇᓚᐅᖅᑕᖏᓪᓗ, ᑕᒫᓂᓗ ᑲᓇᑕᒥ Monica, Lisa-ᓗ, ᐊᓗᑭ ᑰᑦᑎᖅ, Crystal Lapenskie-ᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᐅᖃᑦᑕᓯᒪᓕᕐᒪᑕ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᓐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᓂᒃ. ᐃᓕᑕᕆᒍᒪᒻᒥᔭᒃᑲ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᓂᒻᒪᕆᑦᓯ ᐊᕐᕌᒍᓂᒃ ᓯᑕᒪᓂᒃ ᖄᖏᖅᑐᓂᒃ. ᐅᖄᔭᑎᓐᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᖃᑲᐃᓐᓇᕋᕕᑦ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦᑕ ᐅᖃᒻᒪᕆᒍᑎᒥᒃ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓄᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᒪᓕᒐᖃᓕᖅᑐᒍᑦ ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᓂᖓᓄᑦ, ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖓᓄᑦ ᑖᑦᓱᒪ ᐅᖃᒻᒪᕆᒍᑎᐅᑉ. ᑕᐃᒪᓕ ᐱᓂᐊᕐᓂᕆᔭᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᐸᕐᓇᐃᒍᑎᓕᐅᖅᓯᒪᓕᖅᑐᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ ᓴᐳᑎᔭᐅᓗᑎᒃ ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ, ᓈᓚᑦᑎᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᐋᖅᑭᓱᐃᕙᓪᓕᐊᓂᕐᒥᒃ ᑐᕌᕐᓂᖃᖅᓱᑎᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓂᕆᐅᓐᓂᖃᕈᑎᖃᕐᒥᓱᑕ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐃᓄᖏᑦᑕ ᓄᓇᓕᖏᑦᑕ ᒪᑭᒋᐊᕈᑎᒋᒍᓐᓇᓂᐊᖅᑕᖏᓐᓂᒃ, ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᓂ ᑕᑯᓐᓇᖃᑦᑕᑕᕗᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᓂᖓᓅᓕᖓᔪᓂ ᑲᑎᒪᓂᕐᓂ, ᓄᓇᒥ ᐱᕈᖅᑐᐃᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑐᑦ ᐆᒪᔪᑦ ᐱᑦᓱᑎᐅᓂᖏᓐᓂᒃ ᑲᑎᙵᒍᑎᖃᖃᑦᑕᑎᓪᓗᒋᑦ, ᓄᓇᓕᓐᓂ ᐊᑐᕈᓐᓇᑐᑦᓴᓕᐅᕐᓂᓂᒃ ᐅᖄᒍᑎᖃᖅᓱᑎᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᑭᖑᓪᓕᐹᒥ ᐅᖄᑲᐃᓐᓇᒥᔪᑎᑦ ᐊᐅᓚᒍᓐᓇᓂᒥᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖏᖃᑎᒌᑦᓯᒪᙲᒍᑎᒋᓚᐅᖅᑕᖏᑦ ᑲᓇᑕᐅᓗ Denmark-ᓗ ᑕᕐᑐᐸᓘᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᓂᒪᒍᓐᓇᓂᖏᑦ ᐅᖄᒍᑕᐅᖁᓇᓚᖓᔪᑦ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᓯᕗᓂᕐᒥ ᓯᑕᒪᓂ ᑖᒃᑯᓇᓂ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓚᕆᖁᓇᓚᖓᔪᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᙵᔨᖏᑦᑕ ᐅᖃᒻᒪᕆᒍᑎᖓ 37-ᖓᓂ ᐅᖃᖅᑕᐅᔪᓂᒃ ᐱᕈᖅᑎᓯᕙᓪᓕᐊᕈᑎᑦᓴᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᖁᔨᓇᓚᖓᑦᓱᓂ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐅᖃᐅᓯᖅᑕᖏᑦ ᐊᑐᐊᑐᐃᓐᓇᓚᖓᔭᒃᑲ ᐃᓕᑦᓯᓄᑦ ᐃᓱᒪᑦᓴᓯᐅᕈᑎᐅᖁᓇᓚᖓᔪᑦ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᓐᓄᑦ. ICC ᑲᑎᙵᔨᖏᓐᓂᒃ ᐱᖁᔭᑎᒍᑦ ᖃᓄᐃᓘᕈᑎᑦᓴᓕᐅᖁᔨᓗᑎᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᒪᓕᒐᓕᐅᖁᔨᓗᑎᒃ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᒪᒍᓐᓇᕈᑎᑦᓴᕆᓂᐊᖅᑕᖏᓐᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᐃᓱᒪᖅᓱᓗᑎᒃ, ᑲᕙᒪᐃᓪᓗ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᑕᐅᓗᑎᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᐃᓱᒪᖅᓱᓗᑎᒃ ᓄᓇᖃᑎᒌᑦ, ᐃᓛ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐊᐅᓪᓚᕈᑎᒋᖃᑦᑕᕈᓐᓇᓂᐊᖅᑕᖏᓐᓂᒃ, ᐃᓛᓂᐅᙱᑐᖅ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Natan Obed. To the head of delegation for Chukotka. Chukotka-ᒥᐅᑦ ᓯᕗᓕᕐᑎᖓᓄᑦ ᐊᐃᓯᒥᔪᒍᑦ, ᓇᓪᓕᐊᖑᒻᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᒪᙱᓐᓇᒪ Lubov, ᐃᕝᕕᐅᒻᒪᖔᑦ, ᐅᕝᕙᓗ ᐊᓯᐊ ᐅᖄᓚᖓᔪᖅ. Да, Моника, это я, Любовь Таян, руководитель делегации. Monica, ᐅᕙᖓ Lubov Tayan, ᓯᕗᓕᕐᑎᒋᔭᐅᕗᖓ ICC Chukotka-ᒧᑦ, ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ. ahead говорить. If you have a question or comment, Lubov, go ahead. ᐊᐱᕐᓲᑎᑦᓴᖃᕈᕕᑦ, ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕈᕕᓪᓘᓃᑦ ᑲᔪᓯᒋᑦ. ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕐᖁᒍᑦ. но важную часть ᑭᒡᒐᑐᕋᑦᑕ ᒥᑭᔪᐹᓗᒻᒥᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᒻᒪᕆᐹᓗᒻᒥᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᖃᑎᒍᑦ ᑎᒥᐅᔪᖁᑎᑦᑎᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᔪᖃᑎᒍᑦ ICC Alaska-ᒥ, ICC Canada, ICC Greenland-ᒥᓗ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᖓᓱᓂᒃ ᐅᓪᓗᓂᒃ ᐃᓚᐅᑦᓱᑕ, ᑲᔪᓯᓚᖓᑦᓱᑕᓗ ᐃᓚᐅᓂᒃᑯᑦ, ᐅᖄᓂᒃᑯᑦ ᐱᒻᒪᕆᓐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕐᑕᐅᒋᐊᓕᓐᓂᒃ, ᑖᓐᓇ ICC ᓄᐃᑕᕕᓂᐅᒻᒪᑦ ᖁᕝᕙᐃᒋᐊᕐᓂᒥᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᓵᖁᓕᓪᓗᓯ ᑕᒪᑐᒧᖓ ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᓂᖅ ᓄᐃᑎᓕᑦᓯᒍᓐᓇᓚᐅᕐᐳᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ, ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ. ᖃᐅᑕᒫᑦ ᐱᓇᓱᐊᕐᓯᒪᔭᑦᓯᓄᑦ ᐱᐅᓂᕐᐹᑎᒍᑦ ᐆᑦᑐᕋᐅᑎᑦᓯᐊᖑᕗᑦᓯ ᑲᑎᒪᔨᐅᑦᓱᓯ, ᐃᓕᑦᓯᕙᓪᓕᐊᓯᒪᑦᓱᑕᓗ ᐃᓕᑦᓯᓂᑦ, ᓇᑯᕐᒦᖁᖓ ᐱᕕᑦᓴᖃᕐᑎᑕᐅᒐᑦᑕ ᑲᔪᓯᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓴᓚᐅᕐᑕ, ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓪᓗᑕ ᐅᑭᐅᕐᑕᑐᒥ ᑲᑎᒪᔩᑦ ᐆᑦᑑᑎᒋᓪᓗᒍ CAFF ᐊᒻᒪᓗ SDWG-ᑯᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐋᓐᓂᐊᕈᑎᐅᓯᒪᔪᑦ, ᐃᓱᐃᑦᑐᐃᓗ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᕈᕐᐸᓪᓕᐊᓂᕐᑎᑦᓯᓂᕐᒧᑦ, ᐹᕐᓯᖓᐅᑎᐅᔪᓂᒃ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᒧᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᕙᒪᒃᑯᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᒋᐊᕈᑎᖏᓐᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᓲᖑᒻᒪᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᑦᑕᐅᓯᑦᓱᑎᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᕿᑲᐃᓐᓇᓂᕐᒧᑦ, ᐃᓅᓯᕐᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᓄᖑᑦᓯᐸᓪᓕᐊᓂᕐᒥᒃ ᐃᓅᓯᖏᓐᓂᒃ, Anna Vassa ᐅᖃᕈᒪᔪᖅ ᓴᐳᑦᔨᓂᕐᒥᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᖓᔪᕐᖄᑎᓐᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᕆᔭᖓ ᒫᓐᓇ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᑎᒪᔩᑦ ᐃᓚᖏᓐᓄᑦ ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᑲᑎᒪᑎᓪᓗᒋᑦ ᐅᖃᐅᓯᕆᓚᐅᕐᑕᖏᓐᓂᒃ ᐅᖃᓪᓚᐱᒻᒥᓗᖓ. ᐊᒻᒪᓗ ᐆᑦᑑᑎᖃᓚᖓᔪᖓ Valentino-ᒥᒃ, ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᐅᓪᓗᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᓇᓂᓕᒫᖅ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ ᐃᓕᕐᖁᓯᖃᑎᒌᑦᓱᑎᒃ ᐊᑦᔨᐸᓱᒌᒻᒪᑕ ᓲᓱᒋᔭᖃᕐᓱᑎᓪᓗ ᐃᓄᒻᒪᕆᖁᑎᒥᓂᒃ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᒥᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᒻᒪᑕ ᐃᓅᖃᑎᒥᓐᓄᑦ Chukotka-ᒥᐅᖑᑦᓱᑕ. ᑕᑯᒍᒪᔪᒍᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᑦᑎᓂᒃ ᓴᐳᒻᒥᓂᑦᑎᓂᒃ, ᐊᖓᔪᕐᖄᑎᓐᓂᒃ ᓴᐳᒻᒥᓂᑦᑎᓂᒃ, ᐃᓚᒋᔭᐅᒐᑦᑕ ᓄᓇᑦᑎᓄᑦ. ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐊᑦᓱᒪᐅᓂᕈᐊᕈᓐᓇᓂᒃᑯᑦ, ᐱᑦᓯᐊᕈᓐᓇᕕᓕᒫᑦᑎᓂᒃ ᐱᑦᓯᐊᕈᓐᓇᓴᓚᐅᕐᑕ ᐊᔪᓐᓇᓚᖓᑦᓱᑕᓗ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᖑᒪᑦᓯᒐᓱᐊᕈᓐᓇᓂᐊᕋᑦᑕ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓈᑦᓯᓕᕆᓲᓂᒃ, ᑕᑯᓐᓈᕋᑦᑕ ᖃᓄᐃᓕᖓᓂᖓᓂᒃ Ukraine-ᒥ ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᓂᖃᓚᖓᒻᒪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓂ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you, Lubov. ᓇᑯᕐᒦᒃ Liubov. Behind, but Ned, ᑭᖑᓯᐊᐱᒍᑦᑕ. Dalee, please go ahead. Dalee, ᑲᔪᓯᒋᑦ. ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᓚᖓᑲᐃᓐᓇᕿᑦ ᑭᖑᓂᐊᒍᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ ᐃᓘᓐᓇᓯ ᑲᑎᒪᔪᐃᑦ, ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕈᑎᓯ, ᐃᑲᔪᖅᓯᐅᑎᓯ, ᐃᑲᔪᖅᓯᐅᑎᒃᑲ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᓪᓗᒍ ᐅᓇ ᐅᖃᕐᓗᒍ ᐊᒥᓱᓄᑦ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᑲᑎᒪᔨᒻᒪᕆᓐᓄᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓈᓐᓂ. ᐊᒃᑯᐊ ᑭᖑᓂᕆᔭᖏᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ, ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᓂᖏᑦ ᐊᒃᑯᓄᖓ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᔪᑦᓴᐅᒪᑕ. ᐅᖃᑲᓪᓛᐱᑐᐃᓐᓇᓗᖓ ᐅᑎᒧᑦ, Liubov, ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᕆᑲᐃᓐᓇᑕᑎᑦ, ᖃᓄᐃᓘᕐᓂᕆᔭᐃᑦ, ᐱᓇᓱᓐᓂᕆᓯᒪᔭᐃᑦ, ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐊᒥᓱᙳᐸᓪᓕᐊᓂᖏᓐᓄᑦ ᓱᖃᑦᓯᓂ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᖅ ᑲᑎᒪᔨᖓ ᑲᔪᓯᓂᖓ ᑖᓐᓇ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓴᓚᐅᖅᐸᑦ, ᓴᖑᒋᐊᕈᓐᓇᓗᑕᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐹᖅᓯᖓᐅᑎᖃᑎᒌᓐᓂᐅᔪᓂᒃ, ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓂᒃᑯᑦ ᐅᖃᖅᑕᐅᑲᐃᓐᓇᒪᑦ, ᑕᐃᔭᐅᑲᐃᓐᓇᒪᑦ ᐊᒥᓲᒻᒪᑕ ᓇᓗᓇᖁᑎᐅᔪᑦ, ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐃᓅᖏᓐᓈᑎᓪᓗᖓ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑲᔪᓯᑦᑎᐊᕈᓐᓇᓴᓚᐅᖅᐸᑕ, ᐊᒃᑯᐊ ᐃᑲᔪᖅᓯᓂᓯ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ. Natan, ICC-ᑯᑦ Canada-ᐅᑉ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᐱᖓᓱᐃᓕᖓᔪᒥᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕈᑎᖏᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ Canada-ᒥ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᖁᑎᖏᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ, ᐊᑐᓕᖅᑎᓯᓂᕐᒥᒃ ᑖᑦᓱᒪ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᖃᑎᒌᑦ ᓄᓇᑦᑎᒍᓪᓗ ᐊᓯᖏᑎᒍᓪᓗ, ᑖᓐᓇ ᐅᖃᕈᓐᓇᕈᒪ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᕆᔭᕕᓂᑦ United Nations-ᑯᑦ ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ᐱᒍᓐᓇᓯᒪᑦᓱᑕᓗ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑕᐃᓯᒍᓐᓇᓂᕐᒥᒃ ᐅᒃᑯᓂᖓ ᐃᓕᒃᑯᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓘᓐᓇᑕᓗ ᐊᑕᐅᑦᓯᑯᑦ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑦᑎᓂᒃ ᐊᑐᑦᓯᐊᕈᓐᓇᕆᐊᖃᕋᑦᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖁᔭᓕᐅᕐᕕᑯᑦ ᑖᓐᓇ ᐱᒋᐊᙵᐅᑎᐅᒻᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᐱᕈᑦᓯᐊᕈᓐᓇᓴᓚᐅᖅᐸᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓗᓕᑕᖃᑦᓯᐊᓗᓂ ᐊᐅᓚᒍᓐᓇᓂᒃᑯᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ Canada-ᒥ ᑕᐃᓯᓂᒃᑯᑦ. Vivian Alaska-ᓗ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓂᒃ ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᓯᐊᕆᑲᐃᓐᓇᑕᓯ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᒃᑯᐊ ᓵᖓᑦᑕᕗᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖓ, ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᑕᑎᑦ ᐃᓘᓐᓇᓯᐊᖏᑦ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᒪᓂᒃᑯᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ ᐃᓄᓕᕆᔨᒃᑯᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᕕᑦᓴᖃᕆᐊᖃᕐᓂᒃᑯᑦ ᐃᖅᑲᑐᐃᕕᓕᕆᓂᒃᑯᑦ, Vivian, ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ᐃᓘᓐᓇᑎᓐᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᑭᖑᓪᓕᐹᒥ Sara-ᒥ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᕆᑲᐃᓐᓇᑕᖓ ᓇᑯᖅᓴᖁᖓ ᐅᑯᓂᖓ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᓂᕆᑲᐃᓐᓇᑕᒥᓂᒃ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ᐃᓘᓐᓇᓕᒫᑎᓐᓄᑦ. ᐊᒃᑯᐊ ᐃᓄᒃᑎᒍᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᖅ ᐊᑕᓗᓂ, ᐃᓚᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒍᓐᓇᓯᐊᙱᑦᑑᓲᑦ. ᐊᒃᑯᐊ ICC-ᑯᑦ ᐊᐱᕆᒐᒃᑭᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᒪᒋᔭᖃᕈᓐᓇᑐᑦᓴᐅᔮᕐᒥᒪᑕ, ᐊᒃᑯᐊ ᐱᕈᖅᐸᓪᓕᐊᒻᒪᑕ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᒍᓐᓇᐅᑎᖃᑦᓯᐊᙱᑦᑐᑦ, ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑐᙵᕕᖃᖅᑎᓗᒋᑦ ᑭᙴᒪᒋᔭᖏᓐᓂᒃ ᑐᑦᓯᕋᐅᑎᒋᓲᖏᓐᓂᓗ, ᓇᑯᖅᓴᖅᓱᖓᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᒋᔭᖏᑦ ᑲᔪᓯᔪᑦᓴᐅᒋᐊᖃᕐᒪᑦ ᑐᙵᕕᒋᔭᐅᓗᓂ ICC-ᑯᓐᓄᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᑕᐅᒐᒪ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑭᐅᒍᓐᓇᕋᒪ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕈᑎᓐᓄᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐃᓛᓂᐅᙱᑐᖅᑯᖓ ᑐᓵᔨᓄᑦ ᓱᒃᑲᑦᑐᐹᒥᒃ ᐅᖃᓐᓂᑰᒍᒪ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Dalee. Vernae ᑐᙵᓱᒃᑎᓕᕐᒥᔭᕗᑦ, Alaska-ᒥ ᑐᓴᖅᑎᓯᔨᖏᑦ ᓂᕿᖃᖅᑎᓯᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᑯᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Monica. Quyana delegates, elders, youth, ICC leadership, colleagues, and others for the opportunity. ᐊᒃᑯᐊ ᐃᓘᓐᓇᓕᒫᓯ ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᑕᐅᒐᒪ ᑖᑦᓱᒧᖓ ᖃᓄᐃᓘᖅᑕᐅᓯᓂᕆᓯᒪᓕᖅᑕᖓ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ. ᐅᓇ. For those who don't know me, I'm Vernae. ᐊᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᙱᑦᑐᐃᑦ ᐅᕙᓐᓂᒃ Vernae Angnaboogok, Nome, Bering Strait ᒥᑦᓯᖓᓂ. ᖃᓂ Circumpolar Alaska-ᒥ ᖃᓄᐃᓕᐅᕆᐊᖁᔨᐅᕗᖓ. ᑭᖑᓪᓕᐹᒥ ICC-ᑯᓐᓂ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᕆᓯᒪᔭᕋ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ, ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᓂᖏᓐᓂᓗ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᓂᕐᒥᒃ. ᑖᒃᑯᐊ Alaska-ᒥ ᐱᒋᐊᖅᑎᓯᒍᑎᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᒋᓂᖅ ᓴᐳᑦᑎᓯᒪᔪᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᒪᖅᐱᓕᕆᓂᕐᒥᒃ, ᐊᑐᓕᖅᑎᓯᓂᕐᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑐᓂᓯᖃᑦᑕᓱᑎᒃ Circumpolar ᓂᕐᔪᑎᓕᕆᔩᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓂᒃ ᐃᑲᔪᖅᓯᓂᒃᑯᑦ. ᐊᒃᑯᐊ ᐃᓕᖅᑯᓯᖃᑎᒌᓐᓂᕗᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᑐᑦᓯᒪᖃᑎᒌᒻᒪᑕ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᑯᑦ Chukotka-ᒥᑦ Alaska-ᒧᑦ Canada-ᒧᑦ Greenland-ᒧᓪᓗ. ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐅᐱᒍᓱᑉᐳᒍᑦ ᐊᑕᐅᓯᐅᒍᓐᓇᓂᑦᑎᓂᒃ, ᐊᒃᑯᓂᖓ ᒪᖃᐃᑦᑎᐅᓂᑦᑎᓂᒃ, ᓂᕿᑦᓴᓯᐅᖅᑎᐅᓂᑦᑎᓂᒃ, ᑎᒥᒃᑯᑦ, ᐃᓱᒪᒃᑯᑦ, ᑕᕐᓂᑯᓪᓗ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᓕᒻᒥ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᖅ ᐃᓘᓐᓈᒍᓪᓗ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒧᑦ ᑲᔪᓯᑎᑦᓯᒋᐊᖃᕐᓂᑯᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ICC-ᑯᑦ ᓇᑯᖅᓴᖁᒍᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᑐᑎᑦᓯᒐᓱᐊᕐᓂᑯᑦ ᐃᓱᒫᓘᑎᒋᔭᑦᑎᓂᒃ ᐊᑕᐅᑦᓯᑯᑦ ᐃᓅᖃᑎᒌᑦᓱᑕ. ᐱᓇᓱᐊᓲᖑᕗᖓ, ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᕗᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓂᕿᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᓂᕐᒥᒃ ᑲᔪᓯᑎᑦᓯᓯᐊᕐᓂᒥᒃ ᐃᓕᖅᑯᓯᑦᑎᓂᒃ ICC-ᑯᑦ ᓂᕿᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᓯᐊᕐᓂᒥᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᕐᒥᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᒋᐊᕈᑎᐅᑉ ᐸᕐᓇᓯᒪᐅᑎᖓ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᒋᐊᖅᐸᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᕐᒥᓗ ᐱᒋᐊᖅᑎᑕᐅᓂᖓᓂᒃ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᑲᑎᑦᑎᓯᑦᓱᓂ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᒃᑯᑦ ᖃᓄᐃᓕᖓᓂᑦᑎᓂᒃ ᓂᕿᓂᒃ, ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᑯᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᓂᑯᓪᓗ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᖃᕐᓂᑯᑦ, ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕐᓂᑯᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓂᒃ, ᓂᑦᔮᕈᓐᓇᓂᖏᓐᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓇᓪᓕᖃᕇᑦᑐᒥᒃ ᖃᓄᐃᓕᐅᖅᑎᐅᓂᖏᓐᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᒃᑯᑦ ᐱᑦᓴᖃᕈᑎᑦᑎᓂᒃ. The food sovereignty and self ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᖏᑦᑐᐊᕈᑦᑕ ᓂᕿᑦᑎᓂᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᓐᓂᑑᑦ ᑖᓐᓇ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᑦ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᓯᒪᒻᒪᑕ ᑖᓐᓇ ᑐᑭᑖᕆᖃᔭᖏᓐᓂᕗᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐅᓚᑦᓯᖃᔭᖏᓐᓂᕗᑦ ᑖᓐᓇ ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᓂᖃᓚᖓᒻᒪᑦ, ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᖏᑦᑐᐊᕈᑦᑕ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᑎᑦᓯᖃ ᔭᖏᓐᓇᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂ. The FSSG project was ᑖᒃᑯᐊᓗ FFFG ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓂᖓ Alaska-ᒥ ᐃᓄᕕᐊᓗᓐᓂᓗ ᑲᓇᑕᒥ. ᐊᒻᒪᓗ ᑐᙵᕕᖃᖅᓱᑎᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᐊᑐᓕᖅᑎᓯᓂᒃᑯᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᓴᑐᔭᐃᓂᒃᑯᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᕿᒥᕐᕈᓂᒃᑯᑦ ᐊᐅᓚᑕᐅᓂᖏᓐᓄᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᐅᓚᑦᓯᓚᖓᓂᒃᑯᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᓂᖏᓐᓂᒃ ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᓂᕐᒥᒃ ᖃᐅᔨᒪᓪᓚᕆᑦᑕᖏᓐᓂᒃ, ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᑦᔫᑎᓪᓗᒍ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᓐᓂᑑᑎᖃᑦᑕᓱᑎᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓯᑦᔩᐸᓪᓕᐊᑎᑦᓯᒻᒪᑕ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᓪᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᓇᓪᓕᖃᕇᑦᑐᒥᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᓐᓇᓂᒃᑯᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᖃᖏᓐᓂᒃ ᐊᑐᕐᓂᑯᑦ ᐃᓘᓐᓈᒍᑦ ᐊᓯᑦᔨᑐᖅᓯᒪᔪᓂᒃ ᑐᑭᑖᕈᓐᓇᓂᒃᑯᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᓲᖑᔫᑦᓱᓂ ICC-ᒃᑯᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖓ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᖃᐅᔨᒪᑎᑦᓯᓲᖑᒻᒪᑦ ᐱᑦᓴ ᖃᖅᑎᓯᓂᒃᑯᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓂᓪᓚᑎᖅᓯᒪᓂᖓᑎᒍᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᒥᒃ ᐊᑦᔨᒌᙱᑑᓂᖏᓐᓂᒃ ᐱᑦᓴᖃᕐᕕᐅᔪᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᑲᔪᖅᓯᓯᒪᑦᓱᓂ ᑐᓴᐅᒪᑎᑦᓯᓂᒃᑯᑦ Alaska-ᒥᐅᑦ ᓂᕿᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᒐᓱᐊᕈᓐᓇᓂᖏᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑎᕆᐊᕐᕕᒋᓗᒍ FFG ᐱᓇᓱᐊᕈᑕᐅᓂᖓ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕕᒃᑲᐃᑦ ᐃᓄᑐᖃᐃᑦ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᖅ ᑖᓐᓇ ᐊᑑᑎᔭᐅᓚᐅᕐᒪᑦ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᑲᑎᑎᑦᓯᓱᓂ Alaska-ᒥᐅᓂᒃ ᐃᓄᕕᐊᓗᒻᒥᐅᓂᓪᓗ ᐱᖓᓱᓂᒃ ᐅᓪᓗᓂᒃ Alaska-ᒥ ᐅᖄᖃᑎᒌᑦᓱᑎᒃ ᑭᙴᒪᒋᔭᑦᑎᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᒃᑯᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᑦᔫᖁᔨᑦᓱᑎᒃ ᖃᓄᕐᓗ ᓴᐳᑦᔨᓂᖃᓲᖑᑦᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᑦᓱᑕ. ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᖅ ᐱᒻᒪᕆᐹᓗᓐᓂᒃ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᑦᓴᐅᓚᐅᕐᒪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᖏᑕ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᖏᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑑᓂᖏᑦ. ᑖᒃᑯᐊ Alaska-ᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᕿᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᓂᖏᑕ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᕈᑕᐅᓂᖓ 2017-ᖑᑎᓪᓗᒍ ICC-ᒃᑯᑦ ᓂᕐᔪᑎᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖓ. ᑖᓐᓇ ᑲᔪᓯᑎᑦᓯᒍᓐᓇᓯᓚᐅᕐᒪᑦ ᐃᓂᓪᓚᑎᕆᓂᕐᒥᒃ Alaska ᐃᓄᖏᓐᓂᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᖏᓐᓂᒃ Alaska ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᓂᖏᑕ ᓂᕿᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᔪᖅ ᓲᖑᓂᑦᑎᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᑦᑕᓇᐃᓕᑎᑦᓯᓂᕐᒥᒃ ᓂᕿᑦᓴᑖᕈᓐᓇᓂᑦᑎᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᓂᒃᑯᑦ ᐊᑯᓂᖅᑐᒧᑦ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓚᖓᑎᓪᓗᒍ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓂᕿᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᓂᕗᑦ. ᑖᑦᓱᒪ ᐊᐅᓚᑦᓯᒋᐊᕐᓂᐅᑉ ᐸᕐᓇᓯᒪᐅᑎᖓ ᖃᓄᖅᑑᑕᐅᓂᖏᑦ Alaska-ᐅᑉ ᐃᓄᖏᓐᓄᑦ ᓂᒪᑦᑎᓯᕙᓪᓕᐊᓂᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᑕᐅᑦᓯᑯᑦ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᑯᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑐᑭᖃᑦᓯᐊᓱᓂ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᖏᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᕐᔪᑎᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᖏᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᐊᐅᓚᑦᓯᓯᐊᕈᓐᓇᓂᒃᑯᑦ ᑐᑭᑖᕆᓂᒃᑯᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᒋᐊᕐᓂᑯᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᓴᑐᔭᐃᓂᕐᒥᓗ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᕙᒍᑦ ᐊᑕᐅᑦᓯᑯᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᑦᑎᓂᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᖃᑎᒍᑦ ᓂᕐᔪᑎᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᓂᒃᑯᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᓕᕆᓂᖅ UN-ᑎᒍᑦ, ᑖᑦᓱᒪ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᒥ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᑎᑦᓯᒐᓱᐊᕐᓂᑯᑦ, ᑖᒃᑯᐊ UN-ᒃᑯᑦ FAO-ᒃᑯᑦ 2019-ᖑᑎᓪᓗᒍ ICC-ᒃᑯᑦ ᐃᓚᐅᓚᐅᔪᒻᒪᑕ ᐱᐅᓯᖅᓲᑎᙱᑐᒃᑯᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᐃᖃᓪᓕᐊᓂᖏᓐᓂᒃ ᓂᕿᑦᓴᖃᖅᑎᓯᒐᓱᐊᕐᓂᑯᑦ Rome, Italy-ᒥ. ᐊᕙᓂ Alaska-ᒥ ICC-ᑯᓪᓗ ᐃᓚᐅᓚᐅᔪᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐊᑑᑎᔭᐅᓚᐅᖅᓯᒪᙱᑐᒥᒃ, ICC-ᒃᑯᑦ ᐱᓪᓗᑯᑦᑐᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐱᒋᐊᙵᐅᑎᒥᒃ ᑕᐃᓯᒍᑎᐅᑎᓪᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᐃᓚᒋᔭᐅᑎᓪᓗᒍ ᐊᑐᐃᓐᓇᕈᖅᑎᑕᐅᓂᖓ, ᑖᒃᑯᐊ ᓂᕿᓂᒃ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᒪᐅᑎᖓ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᖓ 2021, ᑖᒃᑯᐊ North America-ᒥ ᐊᓪᓚᕕᖓ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓄᐃᑦ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᒪᒍᓯᖏᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᖏᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ Eskimo ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒐᓱᐊᖅᑏᑦ ᑕᓪᓗᕈᑎᐅᑉ ᐃᒪᖓ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᒪᕐᐱᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᓂᖏᓐᓄᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎ Qikiqtani Inuit Association ᐊᒻᒪᓗ US Mammal Service. ICC ᐃᑲᔪᖃᑎᒌᓐᓂᒥᔪᖅ ᓵᒥᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓂᒃ, UN-ᒃᑯᑦ socio-cultural region, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑐᓴᖃᑎᒌᓐᓂᑯᑦ ᐊᑐᐃᓐᓇᕈᖅᑎᕆᓂᕐᒥᒃ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓂᒥᒃ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᓂᒃ ᐃᓘᓐᓈᒍᓪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᑎᒥᐅᔪᖁᑎᖏᑦ ᑕᐃᓯᒪᔭᖏᑦ ᑖᑦᓱᒧᖓ UN system, UN Food System Summit-ᖑᓂᕋᖅᑕᒥᒃ. ᐊᒃᑯᐊ ICC-ᒃᑯᑦ, Maniilaq Association, ᐊᒃᑯᐊ ᐊᐃᕕᓕᕆᔨᒃᑯᑦ, ᓄᓇᑦᓯᐊᕗᑦ ᑲᕙᒪᖏᑦ, ᐅᕕᒃᑲᓂᒃ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᒪᖃᐃᑦᑏᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕐᕕᐊᒥ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᑲᔪᓯᔪᕕᓃᑦ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᒥᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ, ᐊᒃᑯᓂᖓ ᓄᐃᕙᓪᓕᐊᔪᓂᒃ ᓯᕗᓕᖅᑎᓂᒃ, ᐊᒃᑯᓂᖓ ᓄᐃᑦᓯᒍᒪᓂᕐᒧᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᑕᐃᓯᒍᑎᖏᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᒪᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᕙᓪᓕᐊᓚᖓᑎᓪᓗᒍ FA O-ᒃᑯᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᖅᓯᒪᔪᑦ ᓱᖅᑯᐃᓯᒍᑎᓂᒃ ᑲᔪᓯᑎᔭᐅᒍᓐᓇᑐᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐋᖅᑭᓱᐃᓯᒪᒍᓯᖏᓐᓂᒃ ᓂᕿᖃᖅᑎᓯᓂᒃᑯᑦ, ᐊᒃᑯᓂᖓ ᑲᔪᓯᒍᓐᓇᓯᐊᕐᓂᖓᓂᒃ ᐊᑯᓂᐅᓕᖅᑐᒥ ᑲᔪᓯᒍᓐᓇᓂᖓᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᓯᒪᑦᓱᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᐅᓕᐊᖅᑕᐅᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐃᓪᓕᕆᔭᖏᓪᓗ, ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐊᑦᓱᕉᑎᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓇᐅᑐᐃᓐᓇᖅ ᓵᖓᓲᖑᓂᖏᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐃᓯᒪᔭᖏᑦ ᓄᑖᓂᒃ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᓐᓂᖏᓐᓄᑦ ᓂᕿᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᕐᒧᑦ ᑮᓇᐅᔭᖃᖅᑎᑕᐅᓂᖓᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᓄᑖᖅ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᕈᑕᐅᔪᖅ ᑕᒪᓐᓇ ᑭᐅᒍᑎᐅᓚᖓᑎᓪᓗᒍ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᓕᒫᑎᒍᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᕿᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᓂᖏᓐᓄᑦ ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᑎᑦᓯᓂᒃᑯᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ICC-ᒃᑯᑦ ᐱᕚᓪᓕᑎᑦᓯᓚᖓᒻᒪᑕ ᑲᔪᓯᑦᓯᓚᖓᒻᒪᑕ ᕿᒥᕐᕈᓗᑎᓪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᔪᓯᑦᓯᓚᖓᒍᓐᓇᓂᖏᓐᓂᒃ ᓯᕗᓂᑦᑎᓂ. ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᐃᒪᖅᐱᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᑎᒥᐅᔪᖅ ᑖᒃᑲᓂ ICC ᑲᒪᒋᔭᖃᓚᐅᔪᒻᒪᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᖅᓱᐊᓘᑉ ᐊᑐᖅᑕᐅᓂᖓᓂᒃ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᓄᐃᑦᓯᒍᓐᓇᓂᒃᑯᑦ IMO-ᒃᑯᑦ, ᑖᓐᓇ IMO-ᒃᑯᑦ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᑭᒡᒐᑐᕐᓂᑎᓐᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᑎᒥᐅᔪᖁᑎᖓᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ IMO-ᒃᑯᑦ ᐃᓚᐅᔪᖁᑎᖏᑦ ᐱᓇᓱᕝᕕᓄᑦ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑎᒥᐅᔪᓄᑦ ᐊᒃᑯᓂᖓ IMO-ᒃᑯᑦ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᕿᒥᕐᕈᕈᓐᓇᓂᕐᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓯᖏᓐᓂᒃ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐅᖅᓱᐊᓗᓐᓂᒃ ᓴᐳᔾᔨᒐᓱᐊᕐᓂᒃᑯᑦ ᐃᒪᖅᐱᒦᑦᑐᓂᒃ ᓂᕐᔪᑎᓂᒃ. January-ᐅᑎᓪᓗᒍ 2022 ICC ᓯᕗᓪᓕᐹᐅᓚᐅᔪᖅ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᑎᒥᐅᔪᖁᑎᐅᑦᓱᓂ IMO-ᒃᑯᑦ. ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑐᑭᓕᒃ ᖃᓄᐃᓕᖓᓂᖓ IMO-ᒃᑯᓄᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᖃᑦᑕᓗᑎᒃ ᒪᕐᕉᒃ ᐊᕐᕌᒎᒃ ᓈᑐᐊᖅᐸᑕ ᐃᑲᔪᖅᓯᐅᑎᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓱᓇᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᓲᖑᓂᑦᑎᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑐᐃᑦ ᓄᓇᓂᑦ ᐱᓯᒪᔪᑦ. ICC ᐊᑐᖅᑎᓪᓗᒍ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᑖᓂᒃ ᖃᓄᐃᓘᕐᓂᒥᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᐱᖏᑦ ᑐᓴᖅᑕᐅᓚᐅᔪᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᒥᒃ ᐃᒪᐅᑉ ᐊᑖᒍᑦ ᓱᕐᕙᓗᒻᒥᒃ ᐊᒃᑯᐊ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᑦᓱᑎᒃ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᑉ ᓱᕐᕙᓗᙱᑎᑦᓯᓂᖅᓴᐅᒐᓱᐊᕐᓂᒃᑯᑦ ᓄᓇᓕᑦᑕ ᓴᓂᖏᒍᓪᓗᐊᙳᐊᖅ. ICC Vice President-ᖓ ᐊᖓᔪᖅᑳ ᐊᒃᑯᓇᓂ IMO-ᒃᑯᓂ Lisa ᐅᖃᓚᐅᔪᒻᒪᑦ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᑎᓪᓗᑕ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᓂᕕᐅᔪᓂ United Nations ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᒪᔩᑦ ᐊᒻᒪᓗ IPCC ᐊᒻᒪᓗ IMO-ᒃᑯᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦᓱᑕ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᑦᓱᑕ ᑖᒃᑯᓇᓂ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᓐᓂ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᓱᓕᔪᒥᒃ ᑐᑭᓯᒪᑦᓯᐊᑎᓪᓗᑕ ᓇᓂ ᐱᓯᒪᒻᒪᖔᑦᑕ ᐱᓗᐊᖅᑐᒥ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᕗᑦ ᐱᓪᓗᒋᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᕗᑦ ᐃᓄᐃᓪᓗ ᐱᐅᓯᑐᖃᖏᑦᑕ ᐃᓪᓕᕆᔭᖏᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓱᕐᕙᓗᓐᓂᒃ ᐃᒪᖅᐱᓂᒃ ᑯᕝᕕᕆᐅᑎᖏᓐᓂᓗ ᐊᒃᑯᓂᖓ black carbon-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᓂᒃ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᑲᒪᓂᕐᒥᒃ, ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐊᑦᑕᓇᙱᑦᑐᒥᒃ ᐊᖅᑯᑎᖃᑦᓯᐊᖁᓗᒋᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᑦᑕᕆᔭᐅᓂᖓ ᐃᑉᐱᒋᓗᒋᑦ ᐃᓄᐃᑦ. ᐊᒃᑯᐊ ᕿᑎᖅᐸᓯᖓᓂᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐃᒪᖅᐱᐅᑉ ᐃᖃᓪᓕᐊᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᒃ. ᐃᓄᐃᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᕋᓱᐊᖅᑐᕕᓃᑦ ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᒐᓱᑦᓱᑎᓪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᒥ ᐊᑐᓯᓚᐅᔪᖅ June 25, 2021-ᖑᑎᓪᓗᒍ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᑦ ᓯᑕᒪᖓ ᑕᓪᓕᒪᖓ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᒃ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᑎᒥᐅᔪᓂᒃ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᓚᖓᑦᓯᓗ ᐱᓇᓱᐊᕈᑕᐅᔪᓂᒃ ᓱᑯᐃᔭᓂᕐᒥᒃ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᕿᒥᕐᕈᐃᓐᓇᓂᕐᒥᒃ. ᐊᒃᑯᐊ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᑎᓪᓗᒍ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐃᓄᖏᑦ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐋᖅᑭᓱᐃᓂᕐᒥᒃ ᑲᑎᒪᔨᐅᔪᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑎᒥᐅᔪᓂᒃ, ᐊᒃᑯᓂᖓᓗ ᓇᐅᑐᐃᓐᓇᓂᒃ JPSRM-ᑯᓂᒃ. ᐊᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓂᖏᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᐅᑉ ᐊᑐᓕᖅᑕᐅᓂᖓᓂᒃ ᖁᕝᕙᕆᐊᖃᑦᑕᒪᑦ ᓂᐱᑦᑎᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᔭᑦᑎᓂᒃ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᓇᓪᓕᖁᐊᕇᓐᓂᒥᒃ ᑲᒪᓂᒃᑯᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᒃᑯᑦ ᓱᑯᐃᔭᓂᕐᒥᒃ, ᐃᓘᓐᓈᒍᑦ ᓂᕿᓂᒃ ᐊᑦᑕᓇᐃᑦᑎᑎᑦᓯᓂᒃᑯᑦ. ᐊᒃᑯᓂᖓᓗ ᓱᖅᑯᐃᓂᖃᖅᓱᓂ ᑐᑭᓯᒪᑦᓯᐊᑎᑦᓯᓂᖅᓴᐅᓱᓂ ᓂᕿᖃᕐᕕᑦᑎᓐᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓚᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓅᒍᓯᑦᑕ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐊᑦᓱᕉᑎᓂᒃ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᑎᑭᑉᐸᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᑐᓂᒃ ᐱᔾᔪᑎᒋᑦᓱᒋᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᒪᐃᓐᓇᓂᕐᒥᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᒻᒪᕆᒻᒥᒃ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᓂᖏᓐᓄᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᑐᓂᒃ ᓱᑯᐃᔭᓂᕐᒥᒃ ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ ᑎᒥᐅᔪᓂᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᔭᐅᓂᖓᓄᑦ JPSRM-ᑯᑦ ᐊᒃᑯᓂᖓ 2023-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᓄᐃᑕᐅᓂᖓᓄᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐃᖃᓪᓕᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒥᒃ 2024 ᑎᑭᓪᓗᒍ. ᐊᒃᑯᐊ ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᑎᑦᓯᓂᒃᑯᑦ ᑲᔪᓯᑎᑦᓯᓯᐊᕈᓐᓇᓂᒃᑯᑦ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐊᑕᐅᑦᓯᒃᑯᑦ ᓂᐱᖃᐅᑎᒋᔭᕗᑦ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᕗᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᓂᕗᓪᓗ ᓂᕿᑦᑎᓂᒃ ᐃᓅᒍᓯᑦᑎᓐᓂᓗ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you, Vernae. ᓇᑯᕐᒦᒃ, Vernae. Very interesting. ᑐᓴᕋᑦᓴᓯᐊᐹᓗᐃᑦ. Now we're going to give each country about 3 minutes. ᐊᑐᓂᑦ ᓄᓇᖃᕐᕕᐅᔪᐃᑦ ᐱᕕᖃᖅᑎᓯᒻᒥᔭᕗᑦ ᐊᐱᖅᓱᕈᒪᑉᐸᑕ. ᐱᒋᐊᕐᕕᖃᓚᖓᔪᒍᑦ ᑲᓛᓪᓖᑦ. Lars, ᑲᔪᓯᒋᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓴᐅᒐᓕᕆᓪᓗᓂ ᓄᓇᓕᓐᓂ ᐱᓯᒪᔪᑦᓴᔭᐅᔪᖓ. ᐅᕙᒍᑦ ᓴᐅᒐᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᓄᓇᖃᖅᑎᐅᔪᒍᑦ ᐃᓚᒋᔭᐅᓲᖑᔪᒍᑦ ICC-ᑯᓐᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓂᕐᔪᑎᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐱᕈᖅᓴᐃᓂᒃ ᑐᑦᑐᓂᓪᓗ ᓴᐅᒐᕐᓂᒃ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓯᕿᓂᖓᓂ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᖏᔪᑦᓱᓂ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓲᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓕᕐᓂᖓ ᐱᑦᔪᑎᐅᑎᓪᓗᒍ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᔪᒍᑦ ᐊᖏᔪᕐᔪᐊᒥᒃ. ᐱᐅᔪᑎᒍᑦ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᔪᒍᑦ ᓚᒍᓐᓇᙱᑦᑐᒍᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓚᖓᑎᒍᑦ ᐃᒻᒪᖄ ᐱᐅᔪᓂᖃᕋᔭᖅᑐᖅ ᓱᕐᕋᑕᐅᓂᖓ. ᓱᕐᕋᑕᐅᒐᓗᐊᕈᑦᑕ ᐱᐅᔪᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᒍᑎᒋᓚᕿᒍᓐᓇᑕᕗᑦ ᓲᕐᓗ ᐱᕈᖅᑐᓂᒃ ᐱᕈᖅᓴᐃᖔᓕᕐᓗᑕ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᓯᑦᔨᓯᒪᓕᕐᒪᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐱᐅᓯᖓ ᐊᒻᒪᓗ ᓂᕐᔪᑎᑦ ᓂᕿᑦᓴᔭᖏᑦ ᓂᐅᕕᕆᐊᖃᓲᕆᒐᑦᑎᒋᑦ ᐊᓯᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᖃᕐᕕᐅᔪᓂᒃ ᐊᑭᖏᑦ ᐅᓄᖅᓯᓯᒪᓪᓚᕆᓕᖅᑐᐃᑦ, ᐅᓄᖅᓯᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᓚᖓᑦᓱᑎᓪᓗ ᐊᑭᖏᑦ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᖃᐃᔪᓂ ᐊᒥᓲᙱᑐᓂ. ᐊᒻᒪᓗ ᐱᑦᔪᑎᐅᑎᓪᓗᒍ ᐅᓇᑕᕐᓂᖅ ᐊᑑᑎᔪᖅ ᒫᓐᓇ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᔭᕆᑭᑦᑐᑐᐃᓐᓇᐅᓚᖓᙱᑐᖅ ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐃᖃᓗᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐱᑦᓴᖑᒍᓐᓇᑐᐃᑦ, ᐃᓛ ᐊᓯᖏᓪᓗ ᐆᒪᔪᐃᑦ, ᑐᑦᑐᐃᑦ, ᓴᐅᒐᐃᑦ, ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᑐᑦ ᐱᕈᖅᓴᑕᐅᓂᖏᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᒪᓐᓇ ᓂᕆᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒨᓕᖓᒻᒪᑦ, ᑕᒪᓐᓇᓗ ᐱᒻᒪᕆᐅᑦᓱᓂᓗ, ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᕗᖓ ᐃᓘᓐᓇᓯᓐᓂᒃ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᒐᑦᑕ ᑕᒡᒐᓂ ᑲᑎᒪᓂᕐᒥ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Lars. Alaska-ᒨᒋᐊᓯᒻᒥᕗᒍᑦ, ᓯᕗᓕᖅᑎᖓ Vivian Korthuis, ᑲᔪᓯᒋᑦ Vivian. Madam Chair, can you hear me? ᑐᑭᒧᐊᑦᑎᓯᔨ, ᑐᓵᕕᖓ? Thank you, Madam Chair. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᑐᑭᒧᐊᑦᑎᓯᔨ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Vernae ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖃᕋᑖᕋᕕᑦ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒨᓕᖓᔪᒥᒃ Alaska-ᒥ. Alaska-ᒥᐅᖑᔪᒍᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᐅᖏᓐᓇᓕᒫᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᒍᑦ ᑖᑦᓱᒧᖓ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒋᑲᐃᓐᓇᑕᓐᓄᑦ. ᐱᒻᒪᕆᐅᓚᐅᕐᒪᑦ ᐃᓚᐅᓂᖃᕐᓂᕗᑦ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒨᓕᖓᔪᓂᒃ ᐅᖄᒍᑎᖃᖃᑦᑕᕋᑦᑕ, ᐱᓗᐊᖅᑐᒥᒃ ᒫᓐᓇᐅᓕᖅᑐᖅ ᐃᒪᖅᐲᑦ ᐊᓯᑦᔨᓯᒪᓪᓚᕆᓕᖅᑎᓗᒋᑦ, ᑰᑦ, ᓄᓇᕗᓪᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᓯᓚᕗᑦ. ᐆᒪᔪᖁᑎᕗᑦ ᓄᓇᑦᑎᓂ ᐊᓯᑦᔨᓕᖅᑐᐃᑦ, ᓅᖃᑦᑕᓕᖅᓱᑎᓪᓗ ᐊᓯᖏᓐᓄᑦ ᓄᓇᓄᑦ. ᓂᕆᒃᑲᐃᒐᓱᐊᖅᓱᑕ ᐃᓚᑦᑎᓂᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᓄᓇᓕᓕᒫᑦᑎᓂᓪᓗ ᐊᑦᓱᕈᑲᓪᓛᖃᑦᑕᓕᖅᑐᒍᑦ. ᐃᖃᓗᐃᓪᓗ ᓵᒪᐃᑦ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᓕᖅᑐᑎᒃ. ᐊᕐᕌᒍᓕᒫᑐᐃᓐᓇᒧᑦ, ᐊᕐᕌᒍᓄᑦ ᒪᕐᕉᓄᓪᓘᓐᓃᑦ ᓱᕐᕋᑕᐅᒪᑐᐃᓐᓇᓚᖓᙱᑐᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᕐᕌᒍᓄᑦ ᐊᒥᓱᕐᔪᐊᓄᑦ. Alaska-ᒥᒃ ᐱᒍᑦᔨᓗᖓ Vernae ᓇᑯᕐᒦᑐᖓ ᐃᓕᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᑦᑎᓂᒃ ᑲᑎᙵᔨᓂᓪᓗ ᓄᓇᖃᕐᕕᐅᔪᓕᒫᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ, ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᓕᒫᒥᓪᓗ ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᖃᕋᑦᑕ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖅ ᐱᓪᓗᒍ, ᑕᒪᒃᑯᐊᓗ ᐃᑉᐱᒋᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕋᑦᑎᒋᑦ ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᒋᒋᐊᖃᖅᓱᒋᓪᓗ ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᖅᓱᑕᓗ ᓂᕆᒃᑲᐃᒋᐊᖃᕋᑦᑕ ᐃᓚᑦᑎᓂᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Vernae ᑐᓴᖅᑎᓯᑲᐃᓐᓇᕋᕕᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Vivian. Canada-ᒧᑦ ᓅᓯᒋᕗᒍᑦ, Nathan Obed ᓯᕗᓕᖅᑎ ᑲᑎᙵᔨᖏᓐᓂ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Vernae ᑐᓴᖅᑎᓯᕋᑖᕋᕕᑦ ᑐᑭᓯᓇᑦᓯᐊᑐᒥᒃ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒨᓕᖓᔪᒥᒃ. ᑕᒫᓂ ᑲᓇᑕᒥ ᐃᓕᑕᖅᓯᒪᑦᓯᐊᑐᒍᑦ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖅ ᐱᓪᓗᒍ ᑕᒫᓂᓕ ᑲᓇᑕᒥ ᐱᓯᒪᓗᑕ ᐅᖃᕈᒪᕗᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᑐᓂᒃ ᐃᒻᒥᒎᓈᖅᑎᑑᑦᓱᑎᒃ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒨᓕᖓᔪᑦ. ᐅᓇ ᓯᕗᓪᓕᐹᖅ ᓄᐃᑕᐅᓚᐅᔪᖅ ᑲᓇᑕᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᐋᖅᑭᓯᒪᐅᑎᑦᓴᓕᐊᖑᓯᒪᔪᖅ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᑦᓱᒪ ᐋᖅᑭᓯᒪᐅᑎᑦᓴᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᐅᖄᒍᑎᖃᖅᓯᒪᒻᒥᔪᒍᑦ ᓯᓚᐅᖅᐸᓪᓕᐊᓕᕐᓂᖓᓄᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖄᒍᑎᖃᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ ᐊᔪᖅᓴᓂᖅ ᐱᔾᔪᑎᐅᑎᓪᓗᒍ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᓲᖑᙱᓂᖅ. ᐊᒻᒪᓗ ᓄᖑᐃᓐᓇᑎᑦᓯᑕᐃᓕᓂᕐᒥᓗ ᓂᕿᓂᒃ, ᓂᕿᑐᐃᓐᓇᐅᑉᐸᑕ ᓄᓇᒥ ᐱᓯᒪᔪᑦ, ᓂᐅᕕᐊᖑᓯᒪᔪᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐅᓇᓗ ᐅᖄᒍᑎᒋᔭᐹᓗᒋᖃᑦᑕᓚᐅᔪᒻᒥᔭᕗᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒋᐊᖃᕐᓂᖅ ᑭᖑᕚᕇᑎᒍᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᐅᔪᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᓂᕿᓕᕆᒍᓰᑦ ᐃᓗᖅᑯᓯᖅᑎᒍᑦ ᐊᓯᐅᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᙱᒪᑦ. ᐅᓇᓗ ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᑲᓇᑕᒥᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᐋᖅᑭᓯᒪᐅᑎᑦᓴᓕᐅᕐᓂᒨᓕᖓᔪᓂ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᖓ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖃᑦᑕᑐᒍᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓂᒃ. ᐃᒻᒥᒎᓈᖅᑎᑑᑦᓱᑕᓗ ᖃᐅᔨᓴᖃᑦᑕᓱᑕ ᑐᑭᓯᒪᑦᓯᐊᕈᒪᒐᑦᑕ ᓂᕿᕗᑦ ᖃᓄᖅ ᐃᓂᓪᓚᖓᐅᓯᖃᕐᒪᖔᑕ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᓕᑦᑎᓂ ᓂᕿᓂᒃ ᓇᒻᒥᓂᖃᕆᐊᖃᕐᓂᕗᑦ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒥᓪᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᐊᕐᒥᔪᒍᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒥᒃ ᐊᑑᑎᑎᑦᓯᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒥᔪᒍᑦ ᖃᓄᐃᑉᐱᑖ ᑕᐃᔭᐅᔪᒥᒃ, ᐃᓄᕕᐊᓗᒻᒥᐅᑦ ᖃᐅᔨᓴᕈᑎᒋᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑕᒥᓂᒃ ᑲᑎᖅᓱᐃᖃᑦᑕᓕᖅᑐᐃᑦ ᐊᓯᖏᓪᓗ ᓄᓇᖃᕐᕕᐅᔪᑦ ᑲᔪᓯᑎᑦᓯᓛᖅᓱᑎᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᖃᑦᑕᓚᖓᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᖃᐅᔨᓴᕐᓃᑦ ᐊᑑᑎᑎᑕᐅᖃᑦᑕᓚᖓᑦᓱᑎᒃ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᐱᖓᓱᑦ ᑕᓪᓕᒪᑦ ᑕᒫᓪᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᑎᑦᓴᓚᕆᓐᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᓛᖅᑐᐃᑦ ᐅᓪᓗᒥ ᑐᑭᓯᒪᙱᓗᐊᖅᑕᕗᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒧᓪᓗ ᐊᕕᑦᑐᓯᒪᓂᖏᓐᓂᒃ ᕿᓗᓈᖅᑐᑦ ᓄᐃᑕᐅᓛᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓚᖃᕐᒥᑎᓪᓗᒍ ᑲᓇᑕᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᓄᓇᓕᓐᓂᓗ ᐃᑉᐱᒍᓱᒐᓱᐊᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒥᔪᒍᑦ ᐃᓪᓗᔪᐊᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓕᕐᓂᖓᓂᒃ ᓯᓚᐅᓪᓗ ᐊᓯᔾᔨᓗᑐᖅᓯᒪᓕᕐᓂᖓᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓚᖃᕐᒥᓱᑎᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᒋᐊᕈᑎᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒧᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖅᑕᒥᔪᒍᑦ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᑲᕙᒪᖓᓂᒃ ᐱᓇᓲᑎᑦᓴᓕᐅᕐᓂᒧᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᓂᒧᓪᓗ ᓴᐳᔾᔨᒍᑎᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᐃᓗᖅᑯᓯᖅᑎᒍᑦ ᐱᖅᑯᓯᕗᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑮᓇᐅᔭᓂᓪᓗ ᑐᑦᓯᕋᐅᑎᓕᐅᖅᓯᒪᑦᓱᑕ ᐊᖑᓇᓱᑦᑎᓄᑦ ᑮᓇᐅᔭᖃᖅᑎᓯᒍᑎᐅᖃᑦᑕᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᐊᖑᓇᓱᑦᑏᑦ ᐃᓚᒥᓂᒃ ᓂᕿᖃᖅᑎᓯᓂᒃᑯᑦ ᓴᐳᒻᒥᖃᑦᑕᓂᐊᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑮᓇᐅᔭᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᒍᓐᓇᓚᖓᑦᓱᑎᒃ ᓂᐅᕕᕈᑎᐅᖃᑦᑕᓚᖓᓗᑎᒃ ᐱᐅᒃᑯᑎᓂᒃ. ᑲᓇᑕᒥ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᓕᒫᒥ 60-70%-ᖏᓐᓂ ᐊᔪᖅᓴᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᓱᑕᓗ ᖃᓄᖅᑑᕆᐊᓪᓚᕆᐊᖃᕐᓂᑎᓐᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᖃᑦᑕᓂᐊᕐᒪᑕ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, Natan. I only heard comment and ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᓂᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᑐᓴᕋᒪ, Vernae, ᐅᖃᐅᓰᑦ ᐃᓱᓕᒋᐊᕈᒪᒍᓐᓴᑐᑎᑦ ᓅᒋᐊᙱᓂᑦᑎᓂ. Oh, sorry. I'm ahead of myself. I'm sorry. I forgot Chukotka. ᐃᓛᓂᐅᙱᑐᖅ, Chukotka-ᒥᐅᓂᒃ ᐳᐃᒍᕋᒪ. Liubov Taian, ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᓕᕈᓐᓴᖅᑭᑦ, ᐱᕕᖃᓯᒻᒥᒐᕕᑦ 3 minutes-ᓂᒃ. Да, спасибо большое, Моника. Мы хотели бы также выразить благодарность ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ, Monica. ᓇᑯᕐᒦᒍᒪᒋᕗᒍᑦ Vernae-ᒥᒃ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᕆᓚᐅᖅᑕᖏᓐᓄᑦ ᑖᒃᑯᓇᓂ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᓯᑕᒪᓂ ᓈᔪᓂ. ᐅᖃᕈᒪᒻᒥᔪᖓ ᐊᑑᑎᓯᒪᔭᕋᓂᒃ. ᓯᕗᓪᓕᐹᑦᓯᐊᒥ ᐊᑑᑎᒋᐅᓕᑐᐊᕋᕕᑦ ᓲᕐᓗ ᑲᙳᓇᖅᑑᓲᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᑯᓕᕋᕕᑦ ᖃᓄᓪᓗᐊᑎᒋ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᐅᓯᒪᓂᖓᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᑐᑦᓯᒪᓪᓚᕆᓐᓂᖓᓄᑦ ᐃᓅᔾᔪᓯᕗᓐᓄᑦ, ᐱᐅᓯᕗᓐᓄᑦ. ᓲᖑᓂᖅᓴᓚᕆᒃ ᐊᓯᓕᒫᖏᓐᓂᒃ ᐃᓱᒫᓘᑎᐅᒐᔭᖅᑐᓂᒃ, ᑖᓐᓇᓗ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖅ ᐅᖄᒍᑎᐅᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒥᔪᖅ ᐱᖓᓲᔪᖅᑑᒍᑎᖓᓂ ᑲᑎᒪᓂᖓᓂ Chukotka-ᒥᐅᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᖏᑕ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᖓᓂ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᐃᓂᓪᓚᖓᐅᓯᑎᐅᔪᓂᒃ ᐱᑕᖃᖅᑐᒍᑦ, ᑐᑭᑖᕈᓯᖃᓲᖑᔪᒍᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖃᕈᒪᒻᒥᓱᖓ ᐆᑦᑐᕋᖃᑦᑕᓯᒪᒐᑦᑕ ᐆᑦᑐᖏᓐᓇᖃᑦᑕᓚᖓᑦᓱᑕᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᐅᓚᖓᓂᕐᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ Vernae-ᒥᓪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᑦᓴᖏᔭᐃᓚᖓᑦᓱᑕ ᓱᒐᒥ ᑕᒪᓐᓇ ᐅᖃᖅᑕᒥᔭᕋ ᑕᐃᒫᓪᓚᕆᒃ ᑐᓂᕈᑎᒋᓯᒪᑦᓱᒍ. ᖃᒻᒥᐅᓚᖓᔪᒥ ᐃᒻᒪᖄ September-ᓕᑐᐊᖅᐸᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᐅᑎᐅᑉ ᐊᖅᑯᑎᖏᑦ ᓱᑲᓯᔪᐸᐅᔮᓘᓛᓕᖅᑐᐃᑦ, ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᖃᕆᑕᐅᔭᑎᒍᑦ ᑲᑎᒪᖃᑦᑕᓛᓕᕐᒥᒍᑦᑕ ᓱᑲᓐᓂᓴᓂᒃ ᐱᑐᑦᓯᒪᐅᑏᑦ ᐊᖅᑯᑎᖏᓐᓂᒃ ᐱᑕᖃᖃᑦᑕᓛᓕᖅᑐᒍᑦ. We will now go to Vernae, ᐱᕕᑦᓴᖃᓕᕆᕗᑎᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Monica, ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐃᓘᓐᓇᓯ, ᓇᑯᕐᒦᒃ Lars, Vivian, Nathan ᐊᒻᒪᓗ Liubov, ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕋᑖᕋᑦᓯ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᐅᔪᓂᒃ ᐅᖃᕋᑖᕐᒥᒐᑦᓯ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᖃᕐᕕᐅᔪᑦ ᐱᒍᒪᔭᖏᑦ ᓯᕗᓪᓕᐅᔭᐅᖁᔭᓯᓪᓗ ᐱᒍᒪᔭᓯ ᐃᓘᓐᓇᓯᐊᕗᓐᓄᑦ ᐱᒍᒪᒻᒥᔭᕗᑦ. Liubov-ᓗ ᓇᑯᖅᓴᑐᒍᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᐅᑎᖃᕆᐊᒥᒃ ᐱᔭᕆᐊᑐᔫᖃᑦᑕᕋᓗᐊᖅᑎᓗᒍ, COVID-ᓗ ᐃᒻᒧᐊᓂ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᕗᑦ ᓱᕐᕋᑕᐅᒪᖃᑦᑕᓚᐅᕋᓗᐊᖅᑎᓗᒍ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᓚᖓᓂᕐᒥᒃ ᕿᓚᓈᑦᓯᐊᑐᖓ, ᑖᓐᓇᓗ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒃ ᓄᐃᑕᑎᑲᐃᓐᓇᑕᕋ ᓄᐃᑕᐅᓚᕿᓯᒪᔪᖅ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓚᐅᕋᑦᑕ ICC-ᓕᒫᖑᔪᒍᑦ ᐃᓘᓐᓇᑕ. ᖁᔭᓇ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Vernae, ᐃᓕᓐᓂᒃ ᑕᑯᒋᐊᒥᒃ ᐊᓕᐊᓇᖅᑐᖅ. Aviaja Egede Lynge, ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᐱᓯᒪᔪᖅ, ᑐᓴᖅᑎᓯᓚᖓᓕᕐᒥᔪᖅ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒥᒃ ᐃᓕᖓᔪᒥᒃ ᐃᓚᒌᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕕᒐᖅᑐᓄᑦ. Aviaja. Qujanaq, can you hear me? ᑐᓵᕕᓯ, ᑐᓵᕕᙵ? ᑐᓵᔭᐅᕗᖓ? ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ ᐱᕕᖃᖅᑎᑕᐅᒐᒪ ᑐᓴᖅᑎᓯᓚᖓᓂᕐᒥᒃ ᐃᓚᒌᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕕᒐᖅᑐᓄᑦ ᐃᓕᖓᔪᓂᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐱᕕᖃᖅᑎᑕᐅᒐᑦᑕ. torpassuupput aamma eqqartorsinnaasagut. ᐊᒥᓱᓂᒃ ᐅᖃᕈᒪᔪᖓ, ᐊᒥᓱᓂᓪᓗ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕈᒪᑦᓱᖓ, ᑭᓯᐊᓂ ᐱᓗᐊᖅᑐᒥᒃ ᐅᓪᓗᒥ ᑐᓴᖅᑎᓯᓚᖓᕗᖓ ᓯᕗᓪᓕᐅᑎᑦᓱᒍ ᑐᑭᑖᖅᓯᒪᑦᓱᖓ. inuiaqatigiinni nukittuuni aamma peqqissuni. ᑖᓐᓇᓗ ᑕᐃᑦᓱᒍ ᓲᖑᔪᑦᓯᐊᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᖅᓱᑎᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᓕᖏᑦ, ᖃᓄᐃᓘᕆᐊᖃᖅᑭᑕ ᓄᓇᓕᕗᓐᓂᒃ ᓲᖑᔫᑎᑦᓯᐊᕐᓂᐊᓗᑕ? Saqqummiulikkakka aamma eqqartortariaqarigut. ᓄᐃᑦᓯᓂᐊᑐᐊᕈᑦᑕ ᐃᓚᒌᓂᒃ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᓕᖅᑐᓂᒃ ᑭᖑᓂᕐᒧᑦ ᐊᑑᑎᓯᒪᔪᓄᑦ ᐅᑎᕆᐊᒐᓛᐱᒋᐊᖃᖅᑐᒍᑦ. ᐅᕙᒍᑦ ᐃᓘᓐᓇᑕ ᐃᓚᒌᖑᔪᒍᑦ, ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᖃᑎᒌᖑᔪᒍᓪᓗ ᓇᓃᒐᓗᐊᕈᑦᑕ ᓇᐅᓕᒫᑦᓯᐊᑦ Taamaammat aamma kisia ᐃᓅᓯᖃᖁᒐᑦᑎᒋᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᖅᑐᓂᒃ, ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓇᖅ ᐅᑉᐱᕈᓱᑦᓯᐊᒥᔪᖓ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖓᓂᒃ ᐅᓪᓗᒥ ᖃᓄᐃᑦᑐᒥᒃ ᐃᓅᓯᖃᓕᕐᓂᑎᓐᓂᒃ ᐅᖄᒍᑎᖃᕆᐊᖃᕐᓂᑎᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓱᓇᐃᓪᓗ ᐃᔨᖅᑐᐊᖑᒐᓱᐊᖅᑐᐃᑦ ᐅᖄᒍᑎᖃᖃᑦᑕᕆᐊᖃᕋᑦᑕ ᐃᔨᖅᑐᐊᖑᒐᓱᐊᓲᓂᒃ. ᐅᓪᓗᒥᐅᔪᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓚᒌᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᓗ, ᓇᐃᑦᑑᑎᓪᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒋᒍᒪᒻᒥᔭᕋ. ᐊᒻᒪᓗ ᑐᖓᓕᐊ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓂᓪᓚᖓᑦᓯᐊᖏᑦᑐᐃᑦ ᓄᓇᓖᑦ ᓲᕐᓗ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᓅᓯᕆᓕᖅᑕᕗᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓗᖅᑯᓯᖏᓐᓂᒃ ᑐᙵᕕᖃᖅᑐᓴᔭᐅᙱᒻᒪᑦ. ᐅᓐᓂᑑᑎᓕᐅᓚᖓᒻᒥᔪᖓ ᓱᓇᐃᑦ ᐋᖅᑭᓯᒪᐅᑎᑦᓴᐅᒍᓐᓇᕋᔭᕐᒪᖔᑕ ᐊᒻᒪᓗ ᖃᓄᐃᓘᕐᓗᑕ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓪᓗᑕ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᒍᓐᓇᕋᔭᕐᒪᖔᑦᑕ. ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ 7 ᓈᔪᓂ ᑭᒡᒐᑐᖅᑎᐅᓲᖑᑦᓱᖓ ᐅᕕᒐᖅᑐᓄᑦ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᓐᓂ. 40 ᓄᓇᓕᓐᓄᑦ ᐊᐃᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑐᖓ. ᓄᓇᓕᐊᕈᕐᓄᑦ ᓄᓇᓕᕐᓚᓄᓪᓗ, ᐃᓚᒌᓂᒃ ᑲᑎᓯᖃᑦᑕᓱᖓ, ᐅᕕᒐᖅᑐᓂᒃ ᐱᐊᕋᕐᓂᓗ, ᖃᐅᔨᓴᕐᕕᒋᖃᑦᑕᓱᒋᓪᓗ, ᐅᖄᕕᒋᖃᑦᑕᓱᒋᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᕆᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑕᕋ ᐅᕙᓐᓄᑦ ᐱᒻᒪᕆᓪᓚᕆᐅᒻᒪᑦ, ᑐᓴᕐᕕᖃᕈᒪᒐᒪ, ᑐᓴᕈᒪᒐᒪ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓪᓕᕆᔭᖏᑦ ᓱᓇᐅᒻᒪᖔᑕ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᓄᐃᑦᑐᒥᒃ ᐃᓅᓯᖃᓕᕐᓂᖏᓐᓂᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᐅᕙᓐᓄᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᑕᕋ. ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ ᑭᖑᓂᕐᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓅᓯᖏᑕ ᐃᓂᓪᓚᖓᐅᓯᖏᓐᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᓯᒪᙱᑐᖅ, ᐊᒻᒪᓗ ᖃᐅᔨᒪᔨᒻᒪᕇᑦ ᐅᓇᓕ ᓄᑖᖅ, ᐳᓛᕋᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᒍᑦ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᑭᙴᒪᑦᓯᓚᕆᑦᑐᓄᑦ ᐅᖄᕕᒋᖃᑦᑕᓱᒋᑦ, ᐅᖄᒍᑎᒋᖃᑦᑕᓱᒋᓪᓗ ᖃᓄᖅ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᓂᖏᑦ ᓱᓇᓂᓪᓗ ᐱᓇᐃᓗᑕᓂᒃ ᓵᖓᓯᖃᑦᑕᒪᖔᑕ ᐊᒻᒪᓗ ᖃᐅᔨᒪᐅᑎᑦᓴᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᑎᑦᓴᒋᐊᓪᓚᐃᑦ ᐱᑕᓖᑦ. ᑖᓐᓇ ᑕᑯᓐᓇᓱᒍ, ᒪᓐᓇᓗ ᐅᖃᕈᒪᒻᒥᔭᕋ, ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ social control, ᐃᓅᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᓄᓇᓕᖃᑎᒌᑎᒍᓪᓘᓐᓃᑦ ᐃᓂᓪᓚᖓᐅᓯᖃᑦᓯᐊᓂᖅ, ᑖᓐᓇ ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᖅ. ᐅᓇᓗ ᐅᖃᕆᐊᓪᓚᕈᒪᔭᕋ ᓱᒐᒥ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᕆᒻᒪᖔᒃᑯ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᔨᖅᑐᐊᖑᒐᓱᐊᓲᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᐃᓗᑕᐃᑦ ᖃᓄᖅ ᐅᕙᑦᑎᓂᒃ ᐃᓅᓯᑦᑎᓂᒃ ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᒻᒪᖔᑕ, ᒪᓐᓇ ᐱᓇᓱᒍᓯᒋᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑕᕋ ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ, ᐅᖃᐅᓯᕗᑦ, ᐅᖃᐅᓯᖅᑳᒥᓂᒃ ᐊᑐᖃᑦᑕᕆᐊᖃᕐᓂᖏᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐱᕕᖃᖅᑎᓗᒋᑦ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᓂᐱᖃᕆᐊᖃᕐᒥᒪᑕ. ᓇᓪᓕᐊᓘᓐᓃᑦ ᐱᐅᓂᖅᓴᐅᕗᖅ ᓚᒐᓱᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑐᒍᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐅᓪᓗᒥᐅᔪᖅ ᐃᓚᒌᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᓗ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓚᒌᑎᒍᑦ ᐃᓂᓪᓚᖓᐅᓯᐅᓕᖅᑐᐃᑦ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ, ᐅᖃᕈᓐᓇᑐᖓ ᐃᓚᒌᑦ ᐊᒥᓱᐃᑦ ᐃᓂᓪᓚᖓᑦᓯᐊᑐᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐊᒥᓱᐃᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐃᓂᓪᓚᖓᑦᓯᐊᒥᔪᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖃᕈᓐᓇᒥᔪᖓ ᐊᒥᓱᐃᑦ ᐃᓚᒌᑦ ᐃᓂᓪᓚᖓᑦᓯᐊᖏᑦᑐᓂᒃ ᐊᓂᕐᕋᓖᑦ. ᐱᓇᐃᓗᑕᓂᓪᓗ ᓵᖓᓯᖃᑦᑕᓱᑎᒃ, ᐊᓂᕐᕋᖏᑦᑕᓗ ᐃᓂᓪᓚᖓᓂᖏᑦ ᐃᓂᓪᓚᖓᑦᓯᐊᕋᑎᒃ. ᐅᓇᓗ ᖃᐅᔨᓯᒪᒻᒥᔭᕋ, ᑐᓴᓗᑭᒋᓐᓇᓕᒫᓲᖑᔪᒍᑦ, ᑐᓴᐅᒪᓂᖅᓴᐅᓲᖑᔪᒍᑦ ᐃᓚᒌᓂᒃ ᐃᓂᓪᓚᖓᑦᓯᐊᑐᒥᒃ ᐊᓂᕐᕋᓕᓐᓂᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᑐᓴᐅᒪᙱᓂᖅᓴᐅᓲᖑᔪᒍᑦ ᐃᓚᒌᓂᒃ ᐱᓇᐃᓗᑕᖃᕐᓂᓴᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓚᒌᑎᒍᑦ. ᑭᓯᐊᓂᓕ ᓄᑭᓴᕈᓐᓂᕐᒥ. ᐃᓚᒌᓂᒃ ᑲᑎᓯᒪᒻᒥᔪᖓ, ᐊᖓᔪᖅᑳᕇᓂᒃ ᖃᐅᔨᓯᒪᒻᒥᔪᖓ, ᕿᑐᕐᖓᒥᓂᒃ ᐱᕈᖅᓴᐃᓯᐊᙱᑐᓂᒃ, ᑕᐃᒪ ᐱᕈᖅᓴᐃᓯᐊᙱᓂᕐᒥᒃ ᐊᑑᑎᒍᒪᙱᓇᒥᙱᑦᑑᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᓇᐃᓗᑕᓄᑦ ᐊᕝᕕᐊᓗᑕᖃᕋᒥ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒃᑲ ᓱᕐᕋᑕᐅᓚᕿᓲᑦ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᓈᒻᒪᖏᑦᑐᑯᑦ. ᐅᓇᓗ ᖃᐅᔨᓯᒪᒻᒥᔭᕋ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᑯᑦ. ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᑎᒍᑦ ᖁᐊᖅᓵᓇᖅᑐᑰᖃᑦᑕᓯᒪᔪᐃᑦ ᐃᓄᐃᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᖁᐊᖅᓵᓇᖅᑐᑰᕈᑎᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᐃᑦ ᑭᖑᕚᕇᑎᒍᑦ ᐃᖏᕐᕋᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ. ᐃᒻᒪᖄ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᑦᔪᑎᐅᖃᑦᑕᑐᐃᑦ ᖁᐊᖅᓵᓇᖅᑐᓂᒃ ᐃᑦᓯᒎᕐᓂᓗᑦᑕᐅᓂᒃᑯᓘᓐᓃᑦ. ᑭᖑᕚᕇᑎᒍᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᑑᑎᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖅ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᐊᒥᓱᐃᑦ ᐃᓗᐊᓂ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖄᒍᑎᐅᑐᐃᓐᓇᓲᖑᒐᓂ. ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᕆᑦᓯᒥᔪᖓ ᐅᖃᖅᑐᓴᐅᒋᐊᒥᒃ, ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓯᒪᓂᒃᑯᑦ ᐅᕝᕙᓗᓘᓐᓃᑦ ᑲᕙᒪᖃᕐᓃᑦ, ᑕᒪᑐᒥᖓ ᐃᑦᓯᒎᕐᓂᓗᓐᓂᒥᒃ ᐱᑦᔪᑎᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᓄᓇᓕᐊᕈᓐᓃᐸᑕ ᓇᓂᑐᐃᓐᓇᓘᓐᓃᑦ. ᐃᓄᒻᒪᕇᑦ ᐃᓄᒻᒪᕆᐅᓂᕐᒥᓂᒃ ᑐᙵᕕᖃᑦᓯᐊᓗᑎᒃ ᐃᑦᔭᕋᑦᓴᓯᐊᖑᒋᐊᖃᕋᓗᐊᖅᓱᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᔨᖅᑐᐊᖃᓲᖑᒐᒥᒃ, ᕆᐊᖃᕋᑎᒃ. ᓇᐅᓕᒫᑦᓯᐊᑦ ᐱᓇᐃᓗᑕᒥᓂᒃ, ᐊᑑᑎᔭᒥᓂᒃ ᐅᖄᒍᓐᓇᓯᐊᕆᐊᓖᑦ ᐅᒃᑯᐃᖔᑦᓯᐊᓗᑎᒃ. ᓄᓇᓕᐊᕉᖃᑎᒌᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᑎᒐᒥᒃ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐳᓖᓯᒧᑦ ᐅᖄᕕᖃᕆᐊᖅᑐᒐᔭᕈᒪ ᐃᒻᒪᖄ ᐊᓂᑦᓴᕋ. ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓱᒪᒍᓯᖃᕐᓂᖅ ᐱᓇᓱᑦᑎᐅᓂᕐᒥᒃ ᐱᑕᖃᙱᓗᐊᖅᑐᖅ, ᐃᓚᖃᕐᓂᖅ ᓵᖓᒋᔭᐅᓂᖅᓴᐅᑦᓱᓂ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓱᒪᓲᖑᒻᒥᔪᖓ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᓴᐳᒻᒥᒐᓱᐊᑐᐃᓐᓇᕋᓱᐊᖅᓱᑎᒃ ᐅᕝᕙᓗᓘᓐᓃᑦ ᐊᓯᒥᓂᒃ ᖃᐅᔨᔭᐅᑎᑦᓯᑕᐃᓕᑦᓱᑎᒃ, ᑕᒐᑦᓴᐅᑎᒋᓗ ᓄᐃᑕᐅᔪᕆᑦᓯᒐᔭᖅᑐᖓ ᐅᒃᑯᐃᖔᑦᓯᐊᓗᑕ ᐅᖄᒍᑎᒋᖃᑦᑕᓕᑐᐊᕈᑦᑎᒍ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐃᑉᐸᕇᑎᒍᓪᓗ ᐱᓗᑲᐅᑎᓃᑦ ᐅᖄᒍᑎᐅᖃᑦᑕᓕᖅᐸᑕ, ᐊᒻᒪᓗ ᓵᓚᒃᑲᑖᖃᕐᓃᑦ ᐊᓯᒥᓂᒃ ᐅᖄᒍᑎᐅᖃᑦᑕᓕᖅᐸᑕ, ᓂᓪᓕᖃᑦᑕᕆᐊᖃᖅᑯᒍᑦ ᐅᖄᒍᑎᒋᑦᓯᐊᓗᒋᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ, ᖃᐅᔨᒪᔪᑦᓴᐅᓱᑕᓗ ᓇᑭᑦ ᓇᓂᓪᓗ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᒍᓐᓇᕋᔭᕐᒪᖔᑦᑕ. ᐃᓄᐃᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᐃᑦ ᐱᓇᐃᓗᑕᐃᑦ ᐱᑕᖃᕐᒪᑕ, ᐃᒥᐊᓗᒻᒥᒃ ᐅᐃᕆᒪᓃᑦ, ᐃᑦᓯᒎᕐᓂᓗᓐᓂᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐃᑉᐸᕇᑎᒍᑦ ᐱᓗᑲᐅᑎᓂᓅᓕᖓᔪᓂᒃ ᐅᖄᓲᖑᙱᑐᐃᑦ ᑕᑯᒥᖅᑯᔭᐅᓂᐊᙴᓱᑎᒃ. ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᐆᑦᑐᕋᐅᑎᑐᐃᓐᓇᐅᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᒻᒪᕆᐅᕗᖅ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᒻᒪᕆᐅᕗᖅ ᐅᒃᑯᐃᖔᑦᓯᐊᓗᑕ ᐅᖄᒍᑎᒋᖃᑦᑕᕆᐊᖃᓕᕐᓂᑎᓐᓂ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓵᓚᒃᑲᑖᖃᓲᑦ, ᐊᓯᒥᓂᒃ ᐱᓗᑲᓲᑦ, ᓄᒃᑭᑐᐊᓗᖔᓯᒐᔭᕐᒪᑕ, ᐃᒻᒪᖄᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᓱᒐᒥᓪᓕᑭᐊᖅ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐅᖄᒍᑎᖃᑦᓴᖁᖓ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᖄᒍᑎᖃᖅᑯᖓ ᐃᓚᒌᓄᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᓂᓪᓗ ᐃᓕᖓᔪᓂᒃ ᐅᖄᒍᑎᖃᓚᖓᑦᓱᖓ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᒻᒪᕆᐅᖑᒻᒪᑕ. ᐊᒥᓱᐃᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐊᑦᓱᕈᕐᓇᑐᒃᑰᑐᑦ 69%-ᖏᑦ ᑲᓛᓪᓕᒥᐅᑦ ᖃᐅᔨᒪᔪᐃᑦ ᐃᓄᒻᒥᒃ ᐃᒻᒥᓂᐊᖅᓯᒪᔪᒥᒃ, ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐃᓅᓯᕐᒥᓂᒃ ᑭᐱᓯᔪᕕᓂᕐᒥᒃ. ᒫᓐᓇᐅᑎᓪᓗᒍ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖃᑦᑕᑐᒍᑦ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᓯᒪᔪᓂᒃ, ᐃᓚᙵᓯᒪᔪᓂᒃ ᐃᒻᒥᓂᐊᖅᑐᕕᓂᕐᒥᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᒪᒍᑎᒃ ᓇᐅᑐᐃᓐᓇᒥᒃ ᐃᒻᒥᓂᐊᖅᑐᕕᓂᕐᒥᒃ. ᐅᓇ ᐆᑦᑐᕋᐅᑎᒃ ᓄᐃᒍᓐᓇᒥᔭᕋ ᐊᖑᑎᒥᒃ ᐅᕕᒐᖅᑐᒥᒃ ᐅᖄᕕᖃᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖓ ᓯᑕᒪᓂᒃ ᐃᓚᓐᓈᒥᓂᒃ ᐃᓚᙵᓯᒪᔪᖅ ᐃᒻᒥᓂᐊᖅᑐᕕᓂᕐᓂᒃ, ᑖᓐᓇ ᐊᖑᑎ ᖃᓄᕐᓘᓃᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᔭᐅᓯᒪᙱᑐᖅ. ᐃᓚᙵᑐᕕᓂᐅᑎᓪᓗᒍ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᑭᙴᒪᑦᓯᔪᐃᑦ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᓂᕐᒥᒃ ᐃᑉᐱᒋᐊᑦᓯᐊᕆᐊᓕᕗᑦ ᓲᑭᐊᖑᒐᓗᐊᖅ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᖃᐅᔨᓲᖑᔪᒍᑦ. ᓇᐅᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᖅ ᐃᒻᒥᓂᐊᕋᓱᑦᑐᕕᓂᐅᑉᐸᑦ, ᐃᒻᒥᓂᐊᕋᓱᑦᑐᕕᓂᐅᑎᓪᓗᒍ ᑭᖑᓂᖓᒍᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᓯᓲᖅ ᓯᕗᓂᖓᒎᙱᑐᖅ ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᐃᓚᒌᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᒪᒐᓱᐊᓕᕋᑦᑕ ᐃᓚᒌᑦ ᐃᓚᙵᑐᕕᓃᑦ ᐃᑲᔪᕋᓱᒋᐊᖏᑦ ᐱᔭᕆᐊᑐᓂᖅᓴᐅᓲᖅ. ᐅᖄᖃᑎᒌᓐᓂᓴᐅᒋᐊᖃᖅᓱᑕᓗ ᐃᓚᐅᒻᒥᑎᓪᓗᒋᑦ ᐃᓅᓱᑦᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᓇᓂ ᐅᖄᖃᑎᒌᓐᓂᓂ. ᑕᒐᓕ ᐅᖃᓕᑐᐊᕋᒪ ᐃᓚᐅᑎᒋᐊᖃᕋᑦᑎᒋᑦ ᐃᓅᓱᑦᑐᐃᑦ, ᐃᓅᓱᑦᑐᐃᑦ ᐃᓚᐅᑎᒋᐊᖃᕋᑦᑎᒋᑦ ᓚᓕᑐᐊᕋᑦᑎᒋᑦ ᐃᓅᓯᕐᒥ ᓱᓇᓕᒫᓂ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᓕᒫᕗᓐᓂ. ᑕᑯᖃᑦᑕᓯᒪᒐᑦᑕ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᕗᓐᓂ, ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᕆᓚᐅᔭᕗᓐᓂ, ᐃᓅᓯᕐᒥᒃ ᑭᐱᓯᓂᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᐃᑉᐱᒋᔭᖃᓚᐅᔪᒐᑦᑕ, ᑕᒪᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᐹᖑᓚᐅᔪᒻᒪᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᐅᓱᓂ ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᓂᒃ. ᐅᖃᕆᐊᖃᖅᑐᖓ ᐊᒥᓱᑦ ᐃᓅᓱᑦᑐᑦ ᐊᖅᓱᕈᕐᒪᑕ ᐊᓂᕐᕋᒥ ᐱᓗᑲᐅᑎᓂᕐᒥ ᐊᑑᑎᔪᓂᒃ ᑕᑯᓐᓇᓂᕐᒥᓄᑦ. ᐋᖓᔮᓐᓇᑐᐃᓪᓗ ᐃᒥᐊᓗᓪᓗ ᐊᑐᓗᑲᑦᑕᐅᓂᖓᓄᓪᓗ ᐱᑦᔪᑎᐅᒥᑎᓪᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓱᕐᕋᐃᖃᑦᑕᒪᑕ ᐃᓚᒌᒍᓯᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᑖᖑᙱᑑᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᖃᐅᔨᒪᒐᑦᑕ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᖃᑦᑕᖏᑐᐊᕋᒥᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓱᒪᓕᕆᔭᐅᖃᑦᑕᖏᑦ ᐃᓱᒪᒃᑯᑦ ᐱᓇᐃᓗᑕᖃᓯᓲᖑᒻᒪᑕ ᐱᓗᑲᓐᓂᒧᓪᓗ ᑐᕌᓲᖑᑦᓱᑎᑦ. ᐃᓛᓂᐅᙱᑑᒐᓗᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑦᓯᒃᑲ ᓄᐃᑕᑎᒋᐊᖏᑦ ᐳᐃᒎᒪᔪᕕᓂᐅᒐᒪ. ᑕᐃᒪᐃᒐᓗᐊᖅᑎᓗᒍ ᑲᔪᓯᓚᖓᕗᖓ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᑲᓂᒃ. ᑕᑯᓕᑐᐊᕋᑦᑕ ᐃᓚᒌᓐᓂᒃ ᐊᐱᕆᒍᓐᓇᖁᒍᑦ, ᐃᒻᒥᓂᒃ ᐊᐱᕆᒋᐊᓪᓚᒍᓐᓇᖁᒍᑦ. ᓱᒧᓂᓐᓇ ᐃᓚᒌᓂᒃ ᐊᐱᕆᖃᑦᑕᔭᖏᓐᓂᕕᑕ, ᖃᓄᕆᓐᓇ ᐃᓅᓯᖃᑦᓯᐊᓂᖅᓴᐅᒍᓐᓇᕿᓯ? ᖃᐅᔨᒪᕗᖓ ᐊᒥᓱᑦ ᐃᓚᒌᑦ ᐅᖃᖅᓯᒪᒻᒪᑕ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᑦᓯᓂᕋᖅᓱᑎᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓪᓕᕆᔭᖏᓐᓂᒃ ᑐᙵᕕᒋᓲᖏᓐᓂᓗ ᐃᓗᖅᑯᓯᖓᓗ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᕋᖅᓱᒋᑦ. ᐅᖃᖅᓱᑎᓗ ᐱᓇᓱᒍᓰᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᐃᑦ, ᐱᓇᓱᕝᕖᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᐃᑦ, ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᑎᐅᖃᑦᑕᑐᐃᑦ, ᐊᑐᖅᑕᐅᖃᑦᑕᑐᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᑦᑕ ᓯᓚᑖᓂ ᐱᓯᒪᔪᐃᑦ ᐊᒥᓱᕕᓐᓂᓴᐅᑦᓱᑎᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᓂᖃᖏᓗᐊᓲᖑᒻᒪᑕ. ᑕᐃᒪ ᐊᐱᖅᓱᒍᓐᓇᖁᒍᑦ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᖃᓄᖅ ᒪᒃᑯᐊ ᐃᓚᒌᑦ ᐃᑲᔪᕈᓐᓇᑕᕗᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓅᑦᓱᓯᖏᓐᓅᓕᖓᓕᖅᑎᓯᒪᔪᑎᒍᑦ. ᓱᒧᓂᓐᓇ ᐃᓱᒪᓲᖑᑦᓴᕆᕕᑕ, ᓱᒧᓂᓐᓇ ᐋᖅᑭᓱᐃᓯᒪᑦᓯᐊᖏᓐᓂᕕᑕ ᐃᓄᓐᓅᓕᖓᓂᖅᓴᐅᔪᓂᒃ, ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓅᓯᖏᓐᓅᓕᖓᓂᖅᓴᓂᒃ ᐱᓇᓱᒍᓯᓂᒃ? ᑕᐃᒪᐃᑦᓱᖓ ᐃᓱᒪᕗᖓ ICC-ᒃᑯᑦ ᐱᒻᒪᕆᐊᓘᒻᒪᑕ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ. ICC-ᒃᑯᑎᒍᑦ ᓇᓗᓇᐃᔭᐃᒋᐊᑦᓯᐊᕈᓐᓇᖁᒍᑦ ᑕᑯᔭᐅᒋᐊᑦᓯᐊᑎᑦᓯᓗᑕᓗ ᓱᓇᐃᑦ ᐱᓇᐃᓗᑕᕆᔭᐅᖃᑦᑕᒪᖔᑕ ᐃᓚᒌᓄᑦ ᐃᓅᓱᑦᑐᓄᓪᓗ. ᐃᓱᒪᑦᓱᖓᓗ ᐋᖅᑭᒋᐊᕆᖃᑦᑕᓱᓂ ᑭᙴᒪᒋᔭᖏᑎᒍᑦ ᐃᓚᒌᑦ ᐃᓅᓱᑦᑐᐃᓗ ᒪᓕᑦᓱᒋᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᕆᒐᒃᑯ ᐃᓅᓱᑦᑐᑦ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᖏᓐᓇᖃᑦᑕᕆᐊᖃᔪᑦᓴᐅᓂᖏᑦ ᐅᖃᐅᓯᕆᔭᐅᑐᐃᓐᓇᕈᓐᓇᐃᓗᑎᒃ ᐃᓚᒌᓄᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓱᒪᑦᓱᖓ ᐃᓅᖃᑎᒌᒍᓯᕗᑦ ᐊᖏᓂᖅᓴᐅᔭᖏᒻᒪᑦ ᐃᓚᒌᓂ ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᕋᑦᑕ ᐃᓚᐅᕕᖃᕐᓂᓴᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑕ ᐃᑲᔪᖅᑎᒌᓐᓂᑎᒍᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓇᖅ ᓂᕆᐅᒍᒪᔪᖓ, ᐃᓱᒪᔪᖓ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᒋᐊᖃᕐᒪᑕ, ᐃᓛ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᒋᐊᖃᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊᖑᒻᒪᑕ ᑕᒐ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᒋᐊᓖᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᓱᓕᔪᖅ ᓄᐃᑦᓯᒍᓐᓇᖁᒍᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓂᒃ ᐃᒫᖓᐃᕈᑎᑦᓴᓂᒃ ᐋᖅᑭᓱᐃᒍᑎᑦᓴᐅᒍᓐᓇᑐᓂᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᒻᒪᕆᐅᒍᓐᓇᒥᒻᒪᑕ ᑭᓯᐊᓂ. ᒪᕐᕉᓂᒃ ᐃᒫᖓᐃᕈᑏᓐᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᒍᒪᕗᖓ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓱᒪᑦᓱᖓ ᓯᕗᓪᓕᖅ ᐱᔭᑦᓴᖅ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᑕᑯᒋᐊᕆᐊᖃᖅᑐᒍᑦ. ᐃᓗᒻᒧᑦ ᕿᕕᐊᕆᐊᕐᓗᑕ ᐱᓂᐊᕈᓯᕗᑦ, ᐱᐅᓯᕗᑦ ᑕᑯᒋᐊᕐᓗᒍ. ᐅᕙᒍᑦ ᑭᓯᐊᓂ, ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᓂᐊᕐᓂᓯᒃᑲᐃᑦ ᓄᖅᑲᑎᑕᐅᒍᓐᓇᒪᑕ. ᖃᐅᔨᒪᑦᓱᑕᓗ ᓱᖅᑯᐃᑐᒥᒃ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐊᑑᑎᔪᑦ ᑕᑯᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑕᕗᑦ ᐊᒥᓱᕕᓐᓂᓴᐅᑦᓱᑎᑦ ᓄᐃᑕᐅᓯᒪᒻᒪᑕ ᐊᐅᓚᑕᐅᓯᓚᐅᖅᑐᕕᓂᐅᓂᕐᒧᑦ ᐊᓯᑦᑎᓄᑦ ᐃᓅᓯᑦᑎᓂ ᐅᓪᓗᑕᒫᖅᓯᐅᑎᑦᑎᓂ ᑕᒪᓐᓇᓗ ᐅᖃᖃᑦᑕᕈᓐᓇᕆᐊᖃᖅᓱᒍ ᐃᒻᒥᓄᓪᓗ ᓱᓕᒋᐊᖃᖅᓱᑕ ᑲᕙᒪᕗᓪᓗ ᑕᑯᒋᐊᖃᖅᓱᑎᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓱᕐᕋᑕᐅᒍᑎᒋᓯᒪᔭᕗᑦ ᐊᐅᓚᑕᐅᓯᓚᐅᕐᓂᕕᓂᕐᒧᑦ ᐃᑎᓂᖅᓴᒪᕆᐊᓘᒻᒪᑕ, ᐃᑎᓂᖅᓴᒪᕆᐊᓗᒻᒦᒪᑕ. ᐊᒻᒪᓗ ᑐᕋᐃᓐᓇᑐᒥᒃ ᐅᓪᓗᑕᒫᖅᓯᐅᑎᕗᓐᓂ ᐃᓅᓯᕗᓐᓂ ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᒻᒪᑕ. ᑕᒪᒃᑯᐊᓗ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓯᐅᕙᑦᑐᑦ ᐊᐅᓚᑕᐅᓯᓚᐅᕐᓂᕕᓂᕐᒧᑦ ᐱᐅᓯᖃᑎᒋᔭᕆᙱᑦᑕᓄᑦ ᑎᑭᑕᐅᓚᐅᖅᑐᕕᓂᐅᓂᕐᒥ ᐱᒋᐊᖅᓯᒪᒻᒪᑕ, ᐱᒋᐊᕐᕕᖃᖅᓯᒪᒻᒪᑕ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᕙᓪᓕᐊᒍᑎᐅᒋᐊᓖᑦ. ᑕᒪᒃᑯᓇᙵᑦ ᐲᕆᐊᖃᕐᒪᑕ, ᐱᕙᓪᓕᐊᓂᐅᓚᖓᔪᐃᑦ ᑕᒪᒃᑯᓇᙵᑦ ᐱᐅᓯᑦᓯᐊᖑᓂᖅᓴᓄᑦ ᑐᕌᖅᐸᓕᐊᒋᐊᖃᕐᒪᑕ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒋᐊᕈᓐᓇᒪᑦ, ᐱᒋᐊᕆᐊᖃᕐᒪᑦ ᐃᓗᑦᑎᓂ ᑕᑯᒋᐊᕆᐊᖃᖅᑐᒍᑦ, ᑕᑯᒋᐊᓪᓚᕆᒋᐊᖃᓕᖅᑐᒍᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᑐᒋᐊᑦᓯᐊᕆᐊᖃᖅᓱᑕ ᓴᐳᑦᔨᓯᒪᖃᑎᒌᓐᓂᒥᒃ, ᐊᑭᕋᖅᑑᑎᑐᐃᓐᓇᖏᓐᓂᒥᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓅᓱᑦᑐᓂᒃ ᓴᐳᑦᔨᓯᒪᓂᕐᒥᒃ, ᓱᓕᓂᕐᒥᓗ, ᑕᒪᒃᑯᐊᓗ ᐱᐅᓯᓯᒃᑲᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ, ᑭᑦᑐᕌᖅᑎᑎᓪᓗᒋᑦ ᐅᓪᓗᒥ ᐱᐅᓯᐅᓕᖅᑐᓄᑦ ᑐᕌᓚᕿᒍᑎᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ. ᑕᒐᓗ ᓄᐃᑦᓯᒋᐊᖃᖅᑐᒍᑦ ᐃᓚᒌᑦ ᓴᐳᑎᔭᐅᒍᑎᑦᓴᖏᓐᓄᑦ, ᐱᓇᓱᖃᑎᒌᒋᐊᖃᖅᑐᒍᑦ, ᐱᓇᓱᖃᑎᒌᓪᓗᑕ ᐱᔭᑦᓴᑕᖃᖅᑐᒍᑦ. ᑕᒐ ᐃᓘᓐᓇᑕ ᐊᑏ ᐆᑦᑐᕋᕐᓂᐊᓕᖅᑭᑕ. Taava siullermik assassi talerperleq uunga saamerlermi ataani ilissavarsi. ᑕᓕᖅᐲᑦ ᐃᓵᓪᓗᒍ ᓴᐅᒥᖅᐱᑦ ᐅᓂᕐᓅᓗᒍ ᓴᐅᒥᕐᓄᑦ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᐃᕿᓪᓗᑎᑦ. ᓴᐅᒦᑦ ᑕᓕᖅᐱᐱᑦ ᐊᑖᓅᕐᓗᒍ ᓯᑯᙱᓗᑎᑦ, ᓯᑯᙱᓯᑐᐊᕈᕕᑦ ᐅᖃᕆᑦ ᒪᓕᓪᓗᑎᑦ ᐅᕙᓐᓂᒃ. ᐅᖃᑐᐃᓐᓇᓗᒋᑦ. Uanga naleqarpunga. Nipituumik taavisiuk? ᐱᑦᔪᑎᖃᖅᐳᖓ. ᐱᐅᓂᖃᖅᐳᖓ. ᐅᕙᖓ ᐊᑐᕐᓂᖃᖅᐳᖓ. luunniit isikkoqaruma naleqarpunga. ᖃᓄᖅ ᑕᐅᑦᑐᖃᕋᓗᐊᕈᒪ ᐊᑐᕐᓂᖃᖅᐳᖓ ᐅᕙᖓ. ᓱᓇᓂᒃ ᐊᓂᒎᑎᓯᒪᒐᓗᐊᕈᒪ ᐊᑐᕐᓂᖃᖅᐳᖓ ᐅᕙᖓ. ᓱᓇᒥᒃ ᐃᓅᖃᑎᒌᓐᓂ ᐊᑑᑎᓯᒪᒐᓗᐊᕈᒪ ᐅᕙᖓ ᐊᑐᕐᓂᖃᖅᐳᖓ. ᐃᓚᒃᑲ ᐃᓅᖃᑎᒃᑲᓗ ᐊᑐᕐᓂᖃᒻᒪᕆᑉᐳᑦ. ᓯᓚᖅᑲᑎᒐ ᐅᕙᖓᑎᑐᑦ ᑕᐃᒫᓪᓗᐊᓴᐃᓐᓇᖅ ᐊᑐᕐᓂᖃᖅᐳᖅ. ᐱᒻᒪᕆᐊᓗᒻᒥᒃ ᐊᑐᕐᓂᖃᖅᐳᒍᑦ ᐃᓅᑦᓱᑕ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you, Aviaja. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Aviaja. We will now go to questions or comments from the country, starting with Greenland. Emma Lennert. Yes. Qujanaq. Uanga Emma Lennertimik ateqarpunga. Kalaallit Nunaanni meeqqat inuusuttullu suli Emma Lennert-ᖑᕗᖓ. ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᕗᖓ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᐅᕕᒃᑲᐃᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓄᑦ. ᐃᒻᒥᓂᐊᖅᑐᖃᓲᖑᒻᒪᑦ ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᑦ ᓱᕐᕋᑕᐅᓲᖑᑦᓱᑕ ᐃᓄᐃᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑖᓐᓇ Greenland-ᒥᓗ Alaska-ᒥᓗ ᐱᓇᐃᓗᑕᕆᔭᐅᒻᒪᑦ ᐅᖑᒪᔭᐅᒋᐊᖃᖅᓱᓂᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᐅᕕᒃᑲᐃᓗ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ Greenland-ᒥ ᐱᓇᓱᐊᖅᑐᐹᓘᒻᒪᑕ ᒪᒃᑯᓂᖓ ᐃᑲᔪᖅᓯᓂᒃᑯᑦ, ᐅᖑᒪᑦᓯᓂᒃᑯᑦ ᐃᒻᒥᓂᐊᕐᓂᒥᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᓯᒪᔪᐃᑦ, ᐃᒻᒥᓂᐊᓚᖓᔪᐃᑦ ᐳᓖᓯᓄᑦ ᐊᐃᓲᖑᙱᑐᑦ ᐃᓗᓯᓕᕆᔨᒃᑯᓄᓪᓗ, ᐊᓯᖏᓐᓄᓗ. ᑖᒃᑯᓄᖓ ᓇᓪᓕᒋᔭᕐᒥᓄᑦ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᒋᐊᖅᑐᓲᖑᒐᓗᐊᑦ, ᐃᓚᓐᓈᒥᓄᑦ, ᐅᑉᐱᕆᔭᒥᓄᑦ, ᓄᓇᓕᒻᒥ ᐃᓄᓐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᐅᕕᒃᑲᐃᓗ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᓄᖅ ᐅᖄᖃᑎᖃᖅᑐᓴᐅᒻᒪᖔᕐᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑕᐅᓲᑦ ᐃᒻᒥᓂᐊᕐᓂᒦᑦᑐᒧᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕕᒃᑲᐃᑦ ᓴᓇᕐᕈᑎᓂᒃ ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ ᐅᖑᒪᑦᓯᓂᕐᒧᑦ ᑖᑦᓱᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᒻᒥᓂᐊᕐᓂᐅᑉ ᖃᓄᐃᓗᐊᕐᓂᕆᕙᑦᑕᖓᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᒋᐊᓖᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᖑᒪᑦᓯᓗᑎᒃ ᐃᒻᒥᓂᐊᕐᓂᒥᒃ, ᐅᕙᒍᑦ ᑕᒡᒐ ᐃᓄᑦᑎᓂᒃ ᓴᓇᕐᕈᑎᑖᖅᑎᑦᓯᒋᐊᖃᕋᑦᑕ ᐃᓅᓯᑦᓯᐊᖃᕐᓂᒧᑦ, ᐱᐅᓂᖅᓴᒥ ᐊᖅᑯᑎᒧᑦ ᒪᓕᑎᒐᓱᓪᓗᒋᑦ. ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐃᓅᓯᖃᑦᓯᐊᓂᕐᒥᒃ ᑖᓐᓇ ᐱᓇᐃᓗᑕᖅ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᐊᑦᑐᐊᔪᒻᒪᑦ, ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐅᕕᒃᑲᐅᓂᖅᓴᐅᓚᖓᔪᓄᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᐅᑎᐅᓂᐊᖅᑎᓗᒋᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Emma. Emma. We now go to Alaska. ᐊᓛᔅᑲᓕᐊᓯᒋᕗᒍᑦ. Vivian Korthuis. Vivian Korthuis. Vivian. Madam Chair, Vivian. Can you hear me? Yes, I can. Please go ahead. ᐃᑦᓯᕙᐅᑖᖅ, ᑐᓵᕈᓐᓇᕿᑦ ᐅᕙᓐᓂᒃ? Thank you. Aviaja, it's good to see you again. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. You presented a PowerPoint ᑕᑰᑎᒋᐊᓪᓚᕋᓐᓄᒃ on families and youth. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓚᒌᓐᓂᒃ ᐅᕕᒃᑲᓅᓕᖓᔪᓂᒃ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᖃᑦᑕᕋᕕᑦ ᓲᖑᔪᑦᓯᐊᒥᒃ ᐃᓚᒌᓐᓂᒥᒃ ᓄᓇᓕᓐᓂᓗ ᐊᓛᔅᑲ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᑐᑭᓯᓇᖅᑎᓯᖃᑦᑕᕋᕕᑦ, ᐳᓛᕆᐊᖅᓯᒪᓕᖅᓱᑕ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᒃ ᐊᒥᓱᓂ ᓄᓇᓕᓐᓂ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᓲᓯᓗ ᐃᓄᐃᓪᓗ ᐃᓪᓕᕆᔭᖏᓐᓂᒃ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᓯᖏᓐᓂᒃ. ᐃᓄᐃᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᕈᓐᓇᒪᑕ ᑐᕋᐃᓐᓇᑐᒥᒃ ᐅᖃᕐᕕᖃᕐᓗᑎᒃ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᕿᑐᕐᖓᑎᓐᓂᒃ, ᐅᕕᒃᑲᐃᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᖏᓪᓗ ᐃᓚᒌᖏᓪᓗ, ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᓪᓗᒍ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᖅ, ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᖅ, ᐅᕕᒃᑲᐃᑦ, ᐃᒻᒥᓂᐊᕐᓂᖅ ᐊᓯᖏᓪᓗ ᐃᓅᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᐱᓇᐃᓗᑕᐅᔪᑦ. ᐱᒻᒪᕆᐅᓗᐊᙳᐊᑲᐃᓐᓇᑐᖅ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᑲᐃᓐᓇᕋᕕᑦ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐃᓄᖁᑎᑦᑎᓄᑦ ᐋᖅᑭᒋᐊᕈᑎᑦᓴᓂᒃ ᕿᓂᖅᑐᓴᐅᒋᐊᖏᓐᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᕕᒃᑲᐃᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ᐃᓘᓐᓇᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᑎᒍᑦ ᐃᓅᓯᑦᑎᓂᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᓱᓕᔪᒥᒃ ᐅᖄᓂᕆᑲᐃᓐᓇᑕᑎᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᔭᑦᑎᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐃᖅᑲᐃᑎᑦᓯᑲᐃᓐᓇᕋᕕᑦ ᐅᕙᑦᑎᓂᒃ ᓄᓇᓕᑦᑎᓄᑦ ᐊᖅᑯᓯᐅᕐᓂᒧᑦ ᓯᕗᒧᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you, Vivian. ᓇᑯᕐᒦᒃ. We will now go to Canada. Vivian, ᑲᓇᑕᓕᐊᓯᒋᕗᒍᑦ. Crystal Lapenskie. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᔪᖓ ᐊᕕᐊᔭ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᕆᑲᐃᓐᓇᑕᖓᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᑎᕆᐊᕐᕕᖃᑐᐃᓐᓇᕐᓗᖓ ICC-ᒃᑯᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑎᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᐃᑉᐸᓴᖅ ᖃᓄᖅ ᓇᓛᒍᑦᓯᐊᓂᖓ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᓐᓂᑑᑎᐅᓚᐅᖅᑐᓄᑦ ᓄᐃᑕᐅᓚᐅᖅᑐᓄᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᓂᐅᕙᓪᓕᐊᔪᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕕᐊᒥ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᕆᓚᐅᖅᑕᖓ ᒫᓐᓇᓗ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᑐᖓᓕᐊᓂ ᐅᓐᓂᑑᑎᓂ ICC-ᒃᑯᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᕕᒃᑲᐃᑦ ᑐᑭᑖᕈᑎᐅᔪᖅ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒪᕐᕉᓂᒃ ᐃᓚᐅᒐᔭᖅᑎᓗᒋᑦ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᐃᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᓐᓂᑑᑎᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᒃᑲᓂ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᕐᒥᒃ ᓇᓛᒍᑦᓯᐊᒪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᕕᒃᑲᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓈᓂ ᑐᓴᖅᓯᒪᔭᕗᑦ. ᑖᓐᓇ ᐅᖃᕆᐊᓪᓚᒍᒪᑐᐃᓐᓇᑕᕋ, ᐊᕕᐊᔭ ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᑦᓱᒍ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᕆᑲᐃᓐᓇᑕᖓᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖄᓂᕆᑲᐃᓐᓇᑕᖓ ᓱᓕᔪᓂᒃ ᐊᑑᑎᓯᒪᔭᒥᓂᓪᓗ ᑕᒃᑲᓂ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, Crystal. Natan Obed. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᐊᕕᐊᔭ. ᐅᖄᑦᓯᓯᑎᐹᓘᒐᕕᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓲᖑᔪᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᐅᕕᒃᑲᐃᓗ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᑲᓇᑕᒥ ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᖅᓯᒪᓗᑕ ᑲᕙᒪᒃᑯᓂᒃ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓄᐃᑦ, Métis ᐱᐊᕋᐃᓪᓗ ᐅᕕᒃᑲᖏᓐᓅᓕᖓᔪᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᑐᑭᑖᕈᓐᓇᓂᕐᒧᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓄᑦ ᐱᐊᕋᓕᕆᓂᕐᒨᓕᖓᔪᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᐊᑐᓕᖅᑎᓯᕙᓪᓕᐊᒐᑦᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᒥ ᐱᖃᕐᓂᕋᖅᓯᒪᔪᓄᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑐᑭᑖᕆᓂᒃᑯᑦ ᖃᓄᖅ ᑲᒪᒋᔭᖃᓚᖓᓂᕐᒥᓂᒃ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᒥᑦᓵᓄᑦ. ᐃᓄᕕᐊᓗᐃᑦ ᐊᓂᒎᑎᑎᑦᓯᓯᒪᓕᕐᒪᑕ ᐱᖁᔭᒥᒃ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᑲᕙᒪᖃᕐᓂᒧᑦ ᑕᒪᑦᓱᒧᖒᓕᖓᔪᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᓇᑕᒥ. ᐱᒍᓐᓇᕕᓕᒫᑦᑎᓄᑦ ᓴᐳᑎᒐᓱᐊᕋᑦᑕ ᐱᐊᕋᑦᑎᓂᒃ, ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᔪᐹᓘᑦᓱᑕᓗ ᐃᒻᒥᓂᐊᕐᓂᒥᒃ 2016 ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐅᖑᒪᔭᐅᒐᓱᐊᕐᓂᖓᑕ ᖃᓄᖅᑑᑕᐅᓂᖓᓄᑦ ᐃᒻᒥᓂᐊᕐᓂᐅᑉ, ᐊᒥᓱᓂᓪᓗ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᖃᖅᑎᓯᓯᒪᑦᓱᑕ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᐃᑦᓯᒍᕐᓂᓗᑦᑕᐅᓲᖑᓂᖏᓐᓄᑦ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᓄᓇᒦᑦᑎᓯᓂᒃᑯᑦ ᐊᓯᖏᓪᓗ ᐅᖑᒪᒍᑎᑦᓴᓂᒃ ᐋᖅᑭᒋᐊᕆᓯᒪᑦᓱᑕᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᑎᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᑎᓗᒍ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᐅᔪᓂᒃ ᓴᒧᐊ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᓐᓇᓂᖏᓐᓂᒃ ᐃᒻᒥᓂᐊᖅᑕᐃᓕᒪᑎᑦᓯᓂᕐᒥ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᓯᑦᓱᓂ ᓄᓇᓕᒻᒥ ᑐᑭᓯᒪᑎᑦᓯᓂᒃᑯᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᓄᐃᑦᑐᑰᕐᒪᖔᑕ, ᐃᒻᒪᖄ ᐃᓱᒪᒋᔭᖃᑐᐊᖅᐸᑕ ᑲᒪᒋᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓪᓗ, ᑕᐃᒪᐃᓕᑐᐊᕐᒪᑕ ᑭᙴᒪᒋᔭᖏᑦ ᑲᒪᒋᔭᐅᒍᑎᑦᓴᖃᕋᔭᖅᑎᓗᒍ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᓇᑯᕐᒦᒃ, Natan. Chukotka-ᒨᓯᒻᒥᒐᑦᑕ, Lubov Taian. Да, спасибо большое. У нас есть комментарий, и выступит один из делегатов, Валентина. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ, Valentina ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᓚᖓᒻᒪᑦ. Дорогие друзья, ᑲᔪᓯᒋᑦ, Tina. Ага, дорогие друзья, я очень рада всех приветствовать. И по поводу выступления Авии. ᐃᓚᓐᓈᒃᑲ, ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ, ᑲᑎᓯᒐᒪ ᐃᓕᑦᓯᓂᒃ ᐊᓕᐊᓇᖅᑯᖅ, ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᒐᓛᐱᒐᒪ. Жизненно важная тема, которая касается каждого. ᑖᓐᓇ ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑎᖓ ᐱᒻᒪᕆᐅᖃᑖᕐᒪᑦ, ᐃᓘᓐᓇᑎᓐᓅᓕᖓᒻᒪᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑎᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᓃᓗ ᐊᑑᑎᔭᕕᓂᐅᒻᒪᑕ, ᐱᑦᓯᐊᑕᐅᑦᓱᑎᒃ, ᐃᓗᓕᖃᑦᓯᐊᓱᑎᒃ, ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑕᐅᑦᓱᑕᓗ ᐱᓇᓱᐊᕈᑦᓴᓯᐊᓂᒃ. ᖃᓄᕐᓗ ᐅᑯᓂᖓ ᐊᓕᐊᓱᒐᓱᐊᑦᓯᐊᓂᒃᑯᑦ ᐊᐅᓚᔨᒐᓱᐊᕆᐊᖃᕋᑦᑎᒍᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᓇᑯᕆᒍᑎᒐ ᐃᖅᑲᐃᑎᒋᐊᕈᑎᐅᑲᐃᓐᓇᑐᖅ. ᐊᒻᒪᓗ ᐊᑦᔨᐸᓱᖓᓂᒃ ᑕᐃᒪᐃᓲᖑᒻᒥᒐᑦᑕ ᓄᓇᑦᑎᓂ. ᐃᓅᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᐱᓇᐃᓗᑕᖃᖅᓱᑕ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓚᒌᑎᒍᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ ᐃᒥᐊᓘᑉ ᒥᑦᓵᓅᖓᓗᐊᙳᐊᑐᑦ ᐱᓇᐃᓗᑕᕆᔭᐅᓲᑦ ᓄᓇᓕᑦᑎᓂ, ᐃᓄᖁᑎᕗᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᓕᒫᑎᒍᑦ ᑎᒥᖁᑎᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᐃᓐᓇᓲᖑᑦᓱᑎᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᓕᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᓕᒫᑦ ᑎᒥᐅᔪᖁᑎᖏᑦ ᑲᒪᒋᔭᖃᓲᖑᒻᒪᑕ, ᐃᑲᔪᖃᑎᒌᖏᓐᓇᓱᑎᓪᓗ ᑲᕙᒪᒃᑯᑦ ᐱᓇᓱᕝᕕᖏᓐᓂᓗ ᐃᑲᔪᖅᑎᖃᐃᓐᓇᓱᑎᒃ. ᕿᓃᓐᓇᖃᑦᑕᓱᑎᒃ ᐱᓇᐃᓗᑕᕆᔭᐅᔪᓂᒃ ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᑦᓴᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑐᓵᑲᐃᓐᓇᕋᑦᑕ ᐅᕕᒃᑲᓂᒃ ᐱᐊᕋᐃᓪᓗ ᒥᑦᓵᒍᑦ ᐋᖅᑭᒋᐊᕈᑎᒋᒐᓱᐊᕋᑦᑎᒍ ᐱᓪᓗᒋᑦ. ᐊᓐᓇ ᑐᓵᑦᓱᒋᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑐᑭᑖᕆᒐᓱᐊᖅᓱᑕ ᖃᓄᐃᓕᖓᓂᖏᓐᓂᒃ ᐊᒃᑯᓂᖓᓗ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓂᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᐅᔪᓂᒃ. ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒍᑎᐅᔪᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐊᑐᓲᖑᙱᓇᑦᑕ ᓄᓇᒥᒃ ᐊᖅᓵᑕᐅᓯᒪᓂᒃᑯᑦ, ᓄᓇᑦᑕᐅᓯᒪᓂᒃᑯᑦ. ᐊᒃᑯᐊ ᐊᑐᙶᓲᖑᒻᒪᑕ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᒃᑯᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᒃ, ᐃᓚᐅᑎᓪᓗᒍ Chukotka. ᐊᒃᑯᐊ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ Russia-ᒥ ᓇᓪᓕᖁᐊᕆᑦᑐᒥᒃ ᐱᕕᑦᓴᖃᕐᒪᑕ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓗᓯᓕᕆᔭᐅᓂᕐᒧᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖅᑎᓯᒍᑎᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᕐᔪᐊᒥ. Желание, то он всегда сможет. ᐊᓐᓇᓗ ᐃᓄᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᒪᒍᓂ ᐊᑦᓱᒥᖓ ᐱᓇᓱᒐᖅᑖᕈᓐᓇᓯᒐᔭᕐᓗᓂ ᐱᒍᒪᓂᖓ ᑖᓐᓇ ᒪᓕᑦᓱᒍ ᐃᓅᑉ ᓇᓪᓕᑎᓐᓄᑉ. У нас на Чукотке, ну и вообще в стране Chukotka-ᒥ. стараются придерживаться традиционных ценностей, касающихся семьи, детей. ᐅᑯᓂᖓ ᐱᐅᓕᐊᕆᓯᒪᒐᓱᐊᕋᑦᑕ ᐃᓕᖅᑯᓯᖅᑎᒍᑦ ᖃᓄᐃᓕᖓᐅᓯᖏᓐᓂ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖑᑏᓪᓗ ᐱᐊᕋᐃᓪᓗ, ᐊᓐᓇ ᖄᒍᒃ ᐃᓚᒌᓅᓕᖓᑎᑕᐅᑦᓱᓂ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓅᑦᓱᑕ ᓴᐳᒻᒥᔪᒍᑦ ᐊᑦᓱᒥᖓ ᐱᔭᐅᒍᒪᔪᒥᒃ ᐱᐅᓕᐊᕆᓂᕐᒥᒃ ᐃᓚᒌᑦ ᐃᓪᓕᕆᔭᖏᓐᓂᒃ, ᐃᓪᓕᕆᔭᖁᑎᖏᓐᓂᒃ. ᐊᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᕋᓱᐊᖅᓱᑕ ᐊᒃᑯᓇᙵᑦ ᐃᓄᓐᓂᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᕐᓂᒃ ᐃᓚᒌᑦ ᐃᓪᓕᕆᔭᖏᓐᓂᒃ ᐱᐊᕋᑦᑎᓄᑦ, ᐅᖃᐅᓯᑦᑎᓂᒃ, ᐃᓕᖅᑯᓯᑦᑎᓂᒃ ᐱᐊᕋᑦᑎᓄᑦ ᑐᓂᓯᓂᒃᑯᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, Karina. Aviaja ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕈᒪᑲᐃᓐᓇᖃᐃ, ᐅᖄᓚᖓᔪᖅ ᐅᖄᒋᐊᓗᖅᑎᓐᓇᒍ ᓄᖅᑲᑲᐃᓐᓇᓚᖓᒐᑦᑕ. Aviaja. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐃᓘᓐᓇᓯ ᑲᒪᒋᔭᖃᖅᐸᑐᓯ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᖅᓱᓯᓗ. ᓴᖁᐃ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ, ᐊᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᕆᔭᐅᕋᑖᖅᑐᑦ, ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕈᑎᐅᕋᑖᖅᑐᓪᓗ. luinnarpara aamma makkua eqqartukkagut aamma siunissami ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᑐᖓ ᐅᖄᕈᑎᒋᔭᕗᑦ ᐅᖄᕈᑎᒋᖃᑦᑕᓚᖓᕈᑎᒋᓚᖓᑦᓱᒋᓪᓗ ᐃᑲᔪᖃᑎᒌᓪᓗᑕ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Aviaja, ᓇᑯᕐᒦᒃ. Coffee break-ᖃᑎᖃᕈᒪᒐᓗᐊᖅᑐᒍᑦ ᐃᓕᓐᓂᒃ. ᒫᓐᓇ ᑐᙵᓱᑦᑎᒍᒪᓕᕐᒥᔭᕋ Minnie Grey, ᑲᓇᑕᒥ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖃᓯᒻᒥᔪᖅ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᒥᒃ. Thank you. Thank you for, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓴᕋᑦᓴᕆᓚᖓᔭᒃᑲ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ ᐅᖄᓚᖓᒐᓗᐊᖅᑕᑲ, ᑐᙵᓱᖁᔨᑦᓱᖓᓗ ᑕᒫᓃᑦᑐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑰᓇ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᐱᐅᓯᑐᐃᓐᓇᕆᓕᖅᑕᑎᒍᑦ ᓄᐃᑕᔪᓂᒃ. So it's very nice to welcome those here in Kuujjuaq and to address those joining virtually. ᑐᙵᓱᑦᑎᓯᕗᖓ ᑰᔾᔪᐊᒦᑦᑐᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᐃᓚᐅᔪᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᓄᐃᑕᔪᓂᒃ, ᓵᙵᐅᑎᓂᒃᑰᓗ ᓄᐃᑕᔪᓂᒃ ᑐᙵᓱᑦᑎᓯᕗᖓ. ᐊᕕᐊᔭ ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᐊᐃ, ᑕᑯᒋᐊᒥᓕᓐᓂᒃ. I'm grateful that we're trying to strengthen. ᐱᑦᔪᔨᒍᑎᓂᒃ ᓄᐃᑎᕆᕙᓪᓕᐊᒋᐊᖃᕋᑦᑕ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᐊᒥᓱᓂ ᐱᓇᓱᐊᓕᕋᒃᑯ ᑕᐃᒪᐃᓕᖓᔪᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᕐᓂᒃ ᑐᓵᒋᐊᒥᒃ ᓇᑯᕐᒦᑲᐃᓐᓇᖁᖓ. In 2018, at the Utqiagvik Declaration, 2018-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᐅᑦᕿᐊᕐᕕᒻᒥ Council was instructed to ᐅᖃᒻᒪᕆᐅᑎ ᑎᓕᔨᓚᐅᖅᓯᒪᕚ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᑦ ᑲᑎᙵᔨᖏᓐᓂᒃ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᒨᓕᖓᔪᓂᒃ. ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒨᖓᔪᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐋᓐᓂᐊᑦ ᓱᕐᕋᐃᖃᑦᑕᑐᐃᑦ ᐃᓚᒌᓂᒃ, ᐃᓱᒪᐅᑉ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖓᓄᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᐃᕆᒪᐅᑎᖃᕐᓃᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᐅᓚᑦᓯᕆᐊᕐᓃᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᓚᖓᔪᐃᑦ, ᐅᕙᒍᓪᓗ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᓗᑕ ᑭᓇᐅᓂᑦᑎᓂᒃ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᓂᖅ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᕗᖅ ᓲᖑᔫᓂᑦᑎᓂᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇᓗ ᐃᒻᒥᓂᐊᕐᓂᐅᕙᑦᑐᐃᑦ ᓱᕐᕋᐃᖃᑦᑕᒪᑕ ᓄᓇᓕᑦᑎᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᒥᓱᐃᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᐊᑑᑎᑎᑕᐅᖃᑦᑕᑐᐃᑦ ICC 2021 ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᓚᐅᔪᒻᒪᑕ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐅᓄᖅᓯᕙᓪᓕᐊᓂᖏᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᖅᐸᓯᒪᓂᖓᓂᒃ ᑭᑦᓴᓂᐅᑉ. ICC-ᒃᑯᑦ 2021 ᐅᑭᐊᑦᓴᖓᓂ ᑲᑎᒪᓂᕐᒥᒃ ᐊᑑᑎᑎᑦᓯᓚᐅᔪᒻᒪᑦ ᐃᑉᐱᒋᓗᐊᙳᐊᓱᒋᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᑲᑎᒪᓂᕐᒥ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐃᓱᒪᒥᒍᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒻᒥᓂᐊᕐᓂᒥᒃ ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᖃᕐᓂᖅ. ᑖᓐᓇ ᑰᔾᔪᐊᒥ ᐊᑑᑎᒋᐊᖃᓚᐅᖅᓯᒪᔫᒐᓗᐊᖅ 2020-ᐅᑎᓪᓗᒍ ᑭᖑᕙᓚᕿᓚᐅᔪᖅ ᓄᕙᓐᓇᔪᐊᒧᑦ. ᓄᕙᓐᓇᔪᐊᖅ ᐃᖅᐸᓯᒪᓕᖅᑎᓗᒍ 90%-ᖓᓂ ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᓂᐅᓛᖅᑐᖅ ᐸᕐᓇᑕᐅᓯᒪᓂᖓ ᐱᔭᕇᖅᓯᒪᓚᐅᔪᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᖃᐅᔨᒪᓚᐅᔪᙱᓇᑦᑕ ᑖᓐᓇ ᓄᕙᓐᓇᔪᐊᖅ ᐃᖅᐸᓯᒪᓂᖓ ᓱᕐᕋᐃᒪᕆᑦᑐᐊᓘᓚᖓᔪᕕᓂᐅᒋᐊᖓ, ᑭᓯᐊᓂ ᓵᙵᐅᑎᓂᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᓂᖅ ᐊᑑᑎᖃᔭᓚᐅᔪᙱᒪᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᐅᑎᒃᑯᖔᖅ ᐊᑑᑎᑎᑕᐅᓚᐅᔪᖅ. ᐊᒻᒪᓗ ᑐᑭᒧᐊᖅᑕᐅᓯᒪᓂᖓ ᖃᕆᑕᐅᔭᑎᒍᑦ ᑲᑎᒪᓂᖅ ᐱᓇᓱᐊᕈᓰᑦ ᐱᖓᓲᔪᖅᑐᑦ ᐃᓗᐊᓂ ᐊᒥᓱᐃᑦ ᑲᑎᒪᓂᕐᓄᑦ ᐊᐃᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓇᓪᓕᐅᓂᖅᓯᐅᖃᑎᒌᑦᓱᑎᒃ ᐃᓗᖅᑯᓯᕐᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑲᑎᒪᒋᐊᖅᓯᒪᔪᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᕐᒥᓂᒃ ᐊᑐᕐᓗᑎᒃ ᐃᓚᐅᒍᒪᒍᑎᒃ ᐅᖃᐅᓯᐅᑉ ᐊᐃᑉᐸᐃᑦ ᑐᓵᔩᑦ ᑲᓛᓪᓖᑎᑐᑦ, ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ, Russia-ᒥᐅᑎᑐᓪᓗ ᑐᓵᔨᖃᖅᑎᓯᓚᐅᔪᒍᑦ. ᖃᐅᔨᒪᒐᑦᑕ ᐅᖃᐅᓯᕗᓐᓂᒃ ᐊᑐᕐᓗᑕ ᑲᑎᒪᓂᕐᓄᑦ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᕆᐊᖃᕐᓂᒥᒃ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐃᑉᐱᒋᔭᐅᓪᓚᕆᓚᐅᔪᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᒻᒪᕇᑦ ᓯᕗᓕᖅᑏᓗ ᖃᐃᖅᑯᔭᐅᓯᒪᑦᓱᑎᒃ ᐅᒃᑯᐃᖔᑦᓯᐊᓗᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖄᒍᑎᐅᖃᑦᑕᓚᐅᔪᖅ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᓂᒃᑯᑦ ᖃᓄᖅ ᐱᑐᑦᓯᒪᓚᖓᔪᑦ ᐃᓗᖅᑯᓯᕐᒧᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑭᓇᐅᓂᕐᒥᓄᑦ, ᓱᓇᐃᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᕙᑦ, ᓱᓇᐃᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᖏᓪᓚᑦ. ᖃᓄᐃᓘᕐᓗᑕ ᐃᓗᖅᑯᓯᕗᓐᓂᒃ ᐊᓯᐅᔨᑦᑕᐃᓕᓚᖓᕕᑕ ᓯᓚᕐᔪᐊᕗᑦ ᐊᓯᑦᔨᕙᓪᓕᐊᓕᖅᑎᓗᒍ? ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᖃᓄᖅ ᐱᕙᓪᓕᔭᐅᓲᖑᕙᑦ ᐃᓄᒻᒪᕆᓐᓄᑦ ᐃᓄᑐᖃᕐᓄᓗ? ᑖᓐᓇᓗ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒃ ᐃᓱᓕᓕᖅᑎᓗᒍ October 26-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᓇᓪᓕᐅᓂᖅᓯᐅᖃᑎᒌᓚᐅᔪᐃᑦ ᐃᓗᖅᑯᓯᕐᒥᓂᒃ ᐊᓯᐅᔨᑦᑕᐃᓕᓂᕐᒥᒃ ᐱᑦᔪᑎᖃᖅᓱᑎᒃ ᐃᙱᓂᒃᑯᓗ ᑖᓂᓯᒃᑯᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓚᒋᔭᐅᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖅ ᑲᓇᑕᒥ ᐊᑕᓂᐊᓘᑉ ᑭᒡᒐᑐᖅᑎᖓ Mary Simon ᐊᒻᒪᓗ ᐅᑯᐊᓗ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᓂᐱᖏᑦ ᓂᐱᕆᑦᑐᓯᐊᖑᓚᐅᔪᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓴᐳᒻᒥᖃᑎᒌᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒥᓂᒃ ᐃᓄᑦᑎᑑᓲᖑᙱᑲᓗᐊᕈᑎᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᖑᑎᐅᖃᑎᒥᓃᓲᖑᒍᑎᒃ, ᐊᕐᓇᐅᖃᑎᒥᓃᓲᖑᒍᑎᓪᓘᓃᑦ ᓇᕐᕈᒋᔭᐅᓂᐊᙱᓗᑎᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᑕ ᓯᓚᑖᓂ ᐱᕈᖅᓯᒪᒐᓗᐊᕈᑎᒃ. ᐃᓗᖅᑯᓯᕐᒥᓗ ᐅᑎᖅᑎᓯᕙᓪᓕᐊᓂᖅ, ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐃᓗᖅᑯᓯᕐᒥᓂᒃ ᐅᑎᖅᑎᓯᕙᓪᓕᐊᓕᖅᑐᐃᑦ ᐊᓯᐅᐃᑎᑕᐅᑲᓴᓯᒪᑦᓱᑎᒃ ᖃᓪᓗᓈᓄᑦ. ᐊᖑᓇᓱᓐᓂᒥᓪᓗ ᐆᒪᔪᖅᓯᐅᓂᕐᒥᒃ ᐊᓯᖏᑦ ᐱᑕᖃᕋᓗᐊᕐᒥᑎᓪᓗᒋᑦ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᐅᖄᒍᑎᖃᖅᑕᓚᐅᔪᒻᒥᔪᑦ ᓄᐃᑕᐅᒋᐊᓪᓚᖁᔨᑦᓱᑎᒃ ᑲᑎᒪᓂᐅᑉ ᑭᖑᓂᖓᒍᑦ. ᐊᖑᑏᓪᓗ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᑦ ᐅᖄᒍᑎᐅᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖅ. ᐊᖑᑏᑦ ᐊᒥᓲᓂᖅᓴᐃᑦ ᐃᒻᒥᓂᐊᓲᖑᒻᒪᑕ ᓱᕈᓰᑦ ᐊᖑᑏᓪᓗ ᑭᒡᒐᑐᖅᑕᐅᖏᓗᐊᕐᒪᑕ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒥ ᑲᑎᒪᓂᕐᓅᓕᖓᔪᓂᒃ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᕆᑦᓯᕗᒍᑦ. ᓯᕗᒧᐊᖅᐸᓕᐊᓂᐊᕈᑦᑕ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᒍᑦᔭᐅᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐊᖑᑏᑦ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐊᖑᑏᑦ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᕕᖏᓐᓂ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒻᒪᖄ ᐱᓂᐊᕐᓂᖃᖅᑎᓯᓂᒃᑯᑦ ᐊᖑᑎᓂᒃ ᑭᓯᐊᓂ. ICC ᐱᓇᓱᑦᑎᑖᓚᐅᔪᖅ ᐊᑦᔨᖑᐊᓕᐅᖅᑎᓂᒃ, ᖃᕆᑕᐅᔭᒨᔭᖅᓱᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑦᔨᖑᐊᒥ ᓄᐃᑕᔪᐃᑦ 36-ᖑᒻᒪᑕ ᓯᐊᒻᒪᑎᑕᐅᓛᖅᑐᑦ. ᐊᑕᐅᓯᖅ ᐅᕕᒐᖅᑐᖅ ᓇᓪᓕᑳᖅᑕᐅᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑕᐅᒐᔭᕐᓗᓂ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᕆᑕᐅᔭᒥ ᐊᑦᔨᖑᐊᓕᐅᕐᓂᒥᒃ, Olivia Ikey, ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᖅ, ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᕐᒥᒃ ᐊᑑᑎᑎᑕᐅᓚᐅᔪᖅ ᐱᓇᓱᒐᕆᓚᖓᓕᖅᑕᒥᓂᒃ ᑖᑦᓱᒥᖓ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ICC ᐱᑐᑦᓯᒪᐅᑎᒃᑯᑦ ᑕᑯᔭᓐᓈᕕᖓᓂ ᕿᒥᕐᕈᕈᓐᓇᑕᓯ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᓪᓗᕆᐊᕐᓂᐅᓚᖓᔪᐃᑦ ᑭᖑᓂᕐᒥ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗᒃ ᓇᑯᖅᓴᓚᐅᔪᐃᑦ ᑲᑎᒪᑎᑕᐅᒋᐊᒥᒃ. ᑕᐃᑰᓇᓗ ᑲᑎᒪᓂᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᐱᑐᖃᑎᒌᑦᓱᑎᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ICC-ᒃᑯᓂ ᐱᓂᐊᕐᓂᖃᖅᑎᓯᖁᔨᔪᐃᑦ ᐃᓗᖅᑯᓯᕐᒥᒃ ᓇᓪᓕᐅᓂᖅᓯᐅᕈᑎᐅᓚᖓᔪᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑭᓇᐅᓂᕗᑦ ᓇᓪᓕᐅᓂᖅᓯᐅᕈᑎᒋᓗᒍ ᐅᐱᒍᓲᑎᒋᓂᐊᕋᑦᑎᒍ ᐊᒻᒪᓗ ᓱᕈᓰᑦ ᐊᖑᑏᓪᓗ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᓕᐅᒥᓂᖅᓴᐅᖃᑦᑕᕆᐊᓖᑦ ᐃᒻᒥᓂᐊᕐᓂᒨᓕᖓᔪᓂᒃ ᑲᑎᒪᓂᐅᑉᐸᑕ ᐱᓂᐊᕐᓂᐅᑉᐸᑕᓘᓐᓃᑦ. ᐸᕐᓇᑕᐅᕙᓪᓕᐊᓕᖅᑎᓗᒍ ICC-ᒃᑯᑦ ᐃᓕᑕᖅᓯᒪᓂᖃᓚᐅᔪᐃᑦ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᓂᖃᓚᐅᔪᐃᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᑐᑭᒧᐊᑦᑎᓯᔨᐅᒐᔭᖅᑎᓗᒋᑦ ᑲᑎᒪᓂᕐᓂ. ᑖᓐᓇ ᑐᕌᕐᓂᖃᕈᑎᐅᓚᐅᔪᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᒥᓲᓂᖅᓴᐃᑦ ᑲᑎᒪᓂᐅᔪᓂᒃ ᑐᑭᒧᐊᑦᑎᓯᖃᑦᑕᓂᐊᓕᖅᑎᓗᒋᑦ. ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᐹᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᓂᖅ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᑦᑐᐸᐅᔮᓘᓚᐅᔪᒻᒪᑦ ᑐᖓᓕᐅᒍᑎᖓ ᐸᕐᓇᑕᐅᓕᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖅ. Thank you very much for giving me the opportunity to present this and to 2009-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᑖᓐᓇ ICC-ᒃᑯᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂ ᑲᑎᒪᔨᐅᕕᒃ ᓄᐃᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑦ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ 13 ᓈᔪᐃᑦ. ᑖᒃᑯᓄᖓ ᑲᑎᒪᔨᐊᐱᐅᓲᓄᑦ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᑲᑎᒪᐅᑎᖃᖅᐸᑐᓄᑦ ᐊᑯᓂ ᐊᕐᕌᒍᓂ 13-ᓂ ᐱᒋᐊᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᓂᑦ ᑐᑭᒧᐊᑦᑎᓯᔨᒋᔭᐅᓲᖑᔪᖓ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᑲᑎᒪᔪᓄᑦ. ᐅᖃᖅᓯᒪᓕᖅᑐᒍᑦ, ᐃᓛ ᐅᖃᖅᓯᒪᔪᖓ ᑖᒃᑯᓄᖓ ICC-ᒃᑯᑦ ᐊᖓᔪᖅᑲᐅᑎᖏᓐᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᑐᑭᒧᐊᑦᑎᓯᔪᖅ ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᔪᖅ ᑲᑎᑦᑕᑐᓄᑦ ᑕᐅᖅᓯᑕᖃᑦᑕᕆᐊᖃᖅᓯᒪᒻᒪᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐃᖏᕝᕕᐅᒍᒪᙱᒪᑦ ᐊᕐᕌᒍᓂ 13-ᖑᓕᕋᑕᕐᒪᑕ ᑖᓐᓇᓴᐃᓐᓇᐅᒐᒪ. ᐅᖃᖅᓯᒪᔪᖓ ᐃᒪᐃᓕᒋᐊᕈᑎᑦᓴᐅᔪᕆᑦᓯᓱᖓ. ᑖᓐᓇ ᓄᓇ ᐊᖓᔪᖅᑳᖑᕕᐅᓚᖓᓕᕐᒥᔪᖅ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᑦ ᐊᖓᔪᖅᑲᐅᕕᐅᓚᖓᓕᕐᒥᒪᑦ ᑖᕙᙵᒥᐅᒥᒃ ᑖᓐᓇ ᐋᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒥ ᑲᑎᑦᑕᕕᒋᓲᕗᑦ ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᖅᑖᑐᑦᓴᐅᖁᑦᓱᒍ. ᐊᓱᐃᓛ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓯᑕᒪᑦ ᓈᓕᕐᒥᐸᑕ ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓇᖅ, ᑕᐃᓐᓇ ᓄᓇ ᐊᖓᔪᖅᑲᐅᕕᐅᓕᖅᑐᖅ ᑎᓕᔨᖃᑦᑕᓂᐊᖅᑎᓗᒍ ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᐅᓂᐊᖅᑐᒥᒃ ᑐᑭᒧᐊᑦᑎᓯᔨᐅᓂᐊᖅᑐᒥᒃ. ᑖᒃᑯᓄᖓ ᑖᓐᓇ ICC ᐆᒻᒪᑎᒥᐅᑕᕆᑦᓯᐊᕋᒃᑯ, ᐊᒻᒪᓗ ᑕᒪᓐᓇ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖓ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᑯᓂ ᐱᓇᓱᐊᓕᖅᓱᒍ, ᑲᔪᓯᓚᖓᒐᒃᑯ ᐱᓇᓱᒐᕐᒥᒃ ᑎᒍᒥᐊᕈᓐᓇᐃᕋᓗᐊᕈᒪ, ᑖᒃᑯᓄᖓ ᑲᑎᑦᑕᑎᐅᔪᓄᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᑭᒡᒐᑐᖅᑎᐅᓗᖓ ᐃᓚᐅᖏᓐᓇᓚᖓᔪᖓ ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᒍᓐᓇᐃᕋᓗᐊᕈᒪ. ᑕᐃᒪ ᐅᖃᕈᒪᓯᒪᒐᒪ ᐅᖃᖅᐳᖓ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, Minnie. Thank you, Minnie. ᐊᒻᒪ ᒫᓐᓇ ᐊᐱᕆᔪᒪᔪᐃᓪᓗ ᐅᖃᕈᒪᔪᐃᑦ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᓂᒃ ᑲᔪᓯᑎᑲᐃᓐᓇᓂᐊᓕᕐᒥᒐᒃᑭᑦ. From Greenland, Aviaja Lennert Olsen. ᓄᓇᖓᓂ, Aviaja. Asasakka ICC ataatsimeersuarnermi. Qujaqaanga tamaaniissinnaagama. Asasakka ICC ataatsimeersuaqataasut. Qujaqaanga tamaaniissinnaagama, tamassilu ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᒦᑦᑐᓄᑦ ᓇᑯᖅᓴᒪᕆᑉᐳᖓ ᐃᓚᒋᔭᐅᒋᐊᒥᒃ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᒥ. ᐊᑎᕋ Aviaja. ᑲᑎᖓᔨᐅᕗᖓ ICC-ᒃᑯᓂ. ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᕐᔪᐊᖓᓂ ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᐱᓯᒪᑦᓱᖓ. ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᖃᕐᒪᑦ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒥ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒥᓗ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ. ᐊᑦᑐᐊᔪᐹᓘᑦᓱᑎᓪᓗ ᐃᓗᖅᑯᓯᑦᑎᓄᑦ ᐱᐅᓯᑦᑎᓄᓪᓗ, ᐱᐅᓯᑐᖃᑦᑎᓄᑦ. ᑐᓗᐃᑦ ᖃᓪᓗᓈᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᓗ ᐅᖃᐅᓯᕆᓲᖏᓐᓄᑦ ᐃᓕᖓᔪᓂ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔪᑐᖃᐃᑦ, ᖃᐅᔨᒪᕗᒍᑦ ᐊᐅᓚᒋᐊᒥᒃ ᓄᓇᒥ ᐃᒫᓂᓪᓗ. ᖃᐅᔨᒪᑦᓱᑕᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᑐᕋᑦᓴᐅᒍᓐᓇᑐᓂᒃ ᐊᑐᕆᐊᒥᒃ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᑎᓐᓄᑦ ᑕᕐᓂᒃᑯᑦ ᑎᒥᒃᑯᓗ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᖃᓪᓗᓈᑦ ᐋᓐᓂᐊᓯᐅᕈᓯᖏᑦ ᐱᔭᕇᑭᓐᓂᓴᐅᔮᑐᐃᓐᓇᕆᐊᓕᐅᒐᓗᐊᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᖁᒍᑦ ᖃᐅᔨᒪᓕᖅᐸᓕᐊᑐᐃᓐᓇᖁᒍᑦ ᐊᑐᕆᐊᒥᒃ ᓄᓇᒥ ᐱᓯᒪᔪᓂᒃ ᐋᓐᓂᐊᓯᐅᕆᒍᑎᒋᓗᒋᑦ, ᐋᓐᓂᐊᓯᐅᑎᓕᐊᕆᓗᒋᑦ. ᓂᕆᐅᑦᑐᖓ ᑕᒪᒃᑯᓇᓂ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦ ᐊᖏᓕᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᓂᐊᖅᑎᓗᒋᑦ, ᖃᐅᔨᒪᔭᕗᑦ ᐊᒥᓱᙳᐸᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᓂᐊᖅᑎᓗᒋᑦ, ᐃᓕᑦᓯᕙᓪᓕᐊᑕᐅᑐᐃᓐᓇᓂᐊᖅᑎᓗᒋᑦ. ᓄᓇ, ᐃᒪᖅᐱᒃ, ᓯᓚ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᐊᖏᔪᐊᓘᒻᒪᑕ. ᐊᒥᒐᙱᑐᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᐅᔫᑦᓱᓂᓗ ᑕᒪᓐᓇ. ᐃᓄᐃᑦ ᓅᒋᐊᖃᖅᑎᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᒐᓗᐊᖅᑎᓗᒋᑦ ᐊᐅᓚᑕᐅᓕᖅᓯᒪᓂᐅᑉ ᐱᔭᖏᓐᓄᑦ ᐱᐅᔫᕗᖅ. ᐱᒍᓐᓇᓯᐊᖏᓐᓇᖃᑦᑕᓯᒪᒐᑦᑕ, ᐋᖅᑭᒋᐊᕈᓐᓇᖏᓐᓇᖃᑦᑕᓯᒪᒐᑦᑕ ᐱᐅᓯᕗᓐᓂᒃ. ᖃᕆᑕᐅᔭᐅᑉ ᐱᑐᑦᓯᒪᒍᑎᖓᑕ ᐊᑐᖅᑕᐅᓂᖓ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᐅᑉ. ᐊᑐᖅᑕᐅᓕᖅᐸᓕᐊᑐᐃᓐᓇᒪᑕ ᖃᕆᑕᐅᔭᐃᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ. ᓯᓚᐅᓪᓗ ᐊᑐᖅᑕᐅᓂᖓ. ᐃᓚᐅᕕᖃᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑯᖓ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᖓᓂᑦ. ᑕᒪᓐᓇᓗ ᐃᓚᐅᕕᒋᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒥᓱᒍ ᓇᒻᒥᓂᖅ. ᑕᒪᓐᓇᓗ ᐱᓇᓱᐊᕐᕕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᓱᓂ ᐅᖄᖃᑎᒌᕝᕕᒋᑦᓱᒍ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒧᐊᖓᔪᓂᒃ ᐃᓅᓯᕐᒥᓗ ᑭᐱᓯᓂᕐᒧᐊᖓᔪᓂᒃ. ᖃᓄᕐᓗ ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓅᓯᕐᒥᒃ ᑭᐱᓯᓂᖅ ᒥᑭᓕᑎᒋᐊᕈᓐᓇᒪᖔᔭᐅᒍᓐᓇᒪᖔᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᓐᓇᒪᖔᑦᑕᓗ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᒋᐊᓕᓐᓂᒃ ᖃᓄᖅ. ᐊᑐᕋᑦᓴᖑᒍᓐᓇᑐᐃᑦ, ᐱᑦᓴᖑᒍᓐᓇᑐᐃᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᐅᓕᐊᖅᑕᐅᓂᖏᓪᓗ. ᑕᒐ, ᐱᔭᕆᓂᖅᐹᕆᓯᒪᔭᕋᓕ ᑖᒃᑯᓇᙵᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᔭᕗᓐᓂ ᐊᔾᔨᒌᒍᑎᓕᐹᓘᔪᒍᑦ. ᓄᑭᖃᕐᓂᓴᐅᓂᐊᖅᓱᑕᓗ ᐊᑕᐅᓯᐅᓕᖓᑐᐊᕈᑦᑕ, ᐃᑲᔪᖅᑎᒌᑐᐊᕈᑦᑕᓗ. ᖃᕆᑕᐅᔭᑎᒎᑐᐃᓐᓇᕋᓗᐊᖅᑐᒍᑦ ᑕᒐᑕᒐᐅᔪᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᓕᒻᒪᕆᐅᒐᑦᑕ. ᐱᒍᓐᓇᓯᒋᐊᓪᓚᐸᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᓚᖓᑦᓱᑕᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑐᐊᕈᑦᑕ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Now we'll go to Alaska. Alaska-ᒨᓯᒋᕗᒍᑦ. Go ahead, Vivian. Vivian, ᑲᔪᓯᒋᑦ. Madam Chair, can you hear me? ᑐᓵᒍᓐᓇᐱᖓ? Yes, go ahead, please. ᑲᔪᓯᒋᑦ. Thank you. ᓇᑯᕐᒦᒃ. It's really difficult to summarize ᐱᔭᕆᐊᑐᔪᐹᓘᒻᒪᑦ ᓇᐃᓪᓕᑎᕆᒐᓱᒋᐊᒥᒃ. all the issues tied to health and wellness. ᐱᕕᑦᓴᑭᑦᑐᐊᐱᐅᑎᓪᓗᒍ ᐊᒥᓱᐹᓘᑎᓪᓗᒋᑦ ᐱᓇᐃᓗᑕᐅᖃᑦᑕᑐᑦ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒥ, ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᓕᕆᓂᕐᒥᓗ, ᐃᓚᒌᓐᓂᓕᕆᓂᕐᒥ, ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒥᓗ. ᑐᓵᖃᑦᑕᕋᑦᑕ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒋᔭᐅᔪᓂᒃ. ᐅᓇ ᓯᕗᓪᓕᐹᖅ ᐱᓇᓱᐊᕈᒪᔭᕋ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒥ, ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᓕᕆᓂᕐᒥᓗ, ᐃᓕᑕᖅᓯᒍᒪᕙᒋᑦ Minnie ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᓂᕐᓄᑦ, ᐃᑲᔪᖅᓯᓯᒪᓃᑦ ᐃᓘᓐᓇᕗᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᓇᓂ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᖃᑦᓯᓂᒃᑭᐊᖅ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᓕᖅᑕᑎᓐᓂᒃ, ᐃᑲᔪᖅᓱᑎᑦ ᓯᕗᓕᕐᓂᒥ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᓂ ᑲᑎᙵᔨᐅᕕᖓᓂ, ᓇᑯᕐᒦᒋᐊᓪᓚᖃᒋᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᔭᑎᓐᓄᑦ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᖄᖏᖅᑐᓂ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᓄᐃᑦᓯᖃᑦᑕᓯᒪᒐᕕᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓱᒪᖃᑦᓯᐊᓂᕐᒧᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᒧᓪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓂ ᐃᓄᐃᓪᓗ ᐃᓗᖅᑯᓯᖓᓂ ᐅᖃᐅᓯᖃᖃᑦᑕᓯᒪᒐᕕᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓅᓱᑦᑐᖏᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖏᓐᓂ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᑦᑕ ᐅᖃᐅᓯᖃᖅᓯᒪᒻᒥᒐᕕᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᓪᓚᕆᒻᒥᓱᒋᑦ ᐅᖃᐅᓯᖃᕐᓃᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐱᐅᓯᑐᖃᖏᓐᓂᒃ ᐃᓅᓱᑦᑐᐃᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓂ ᑲᑎᒪᑎᓪᓗᒋᑦ ᐱᐅᓕᐊᕋᑦᓴᓕᐊᕆᔭᐅᓚᐅᔪᒻᒪᑕ ᑲᑎᒪᓂᖏᓐᓂ ᐊᑑᑎᔭᖏᑦ. ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᔨᐅᑦᓱᖓ ᖃᐅᔨᒪᒐᒪ ᐃᓕᑦᓯᕕᒋᓚᐅᔪᒐᑦᑎᒋᑦ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᑐᑭᓯᒐᑦᑕᓗ ᐊᒥᓱᓂᒃ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓅᓱᑦᑐᑦ ᓂᐱᓕᐅᖅᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑎᓗᒋᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᓚᕆᓚᐅᕐᒪᑕ ᐅᖃᐅᓯᕆᒍᒪᔭᒃᑲ. ᖁᕕᐊᒋᔭᖃᖅᓱᖓᓗ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᑎᑕᐅᒋᐊᖏᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᙵᔨᐅᕕᖏᑦᑕ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑦᓯᕕᖓᓂ. ᐃᓅᓯᕐᒥ ᐊᑑᑎᔭᒥᓂᒃ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑦᓯᔪᑦ ᐊᓪᓚᖑᐊᖅᓯᒪᔪᑎᒍᑦ ᓄᐃᑕᑎᑕᐅᒻᒪᑕ ᐃᓘᓐᓇᕗᓐᓄᑦ ᑕᑯᔭᐅᒍᓐᓇᓯᑎᑕᐅᑦᓱᑎᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᑕᒪᓐᓇᓕ ᐅᕙᓐᓄᑦ ᐱᒻᒪᕆᒻᒥᒃ ᐃᑲᔪᖅᓯᔪᖅ, ᐃᑲᔪᖅᓯᒋᐊᓪᓚᓱᓂ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᑎᓐᓂᒃ ᑕᑯᑦᓴᐅᑲᐃᒋᐊᓪᓚᓱᓂ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᑕᑯᓐᓇᕈᓯᕗᓐᓂᒃ ᓇᓃᓐᓂᕗᓐᓂᓗ ᐊᕙᑎᑦᑎᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᓄᓇᖃᖅᓱᑕ, ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᒍᑎᒋᕙᕋ ᑕᒪᓐᓇ. ᐊᐃᑉᐸᖓ ᓇᑯᕐᒦᕈᑎᒋᒻᒥᔭᕋ ᐃᓕᓐᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᓯᒪᓂᑦᓯ, ᓄᐃᑦᓯᓯᒪᓃᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᒪᔨᐅᕕᖓᓂ ᐅᖃᐅᓯᕆᔭᐅᕕᑦᓴᖓᓂ ᐋᖅᑮᖃᑕᐅᓯᒪᒐᕕᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᐆᑦᑐᕋᐅᑎᑦᓯᐊᖑᒻᒪᑦ ᓯᕗᒧᐊᖅᐸᓕᐊᒍᑎᒋᒍᓐᓇᑕᕗᓐᓂᒃ. ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᑎᓪᓗᒋᑦ ᑲᑎᒪᓂᕐᓂ ᐱᓇᓱᐊᕐᕕᒋᖃᑦᑕᑕᕗᓐᓂᒃ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᐅᖃᕆᐊᓪᓚᓗᒍ, ᓇᑯᕐᒦᒃ Minnie ᐅᑭᐅᓂ ᐊᒥᓱᓂ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᒐᕕᑦ ICC ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓂ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. Now we'll go to ᓇᑯᕐᒦᒃ Vivian. ᑲᓇᑕᒨᓯᒋᕗᒍᑦ. Natan Obed. I'd like to add ᐃᓚᒋᐊᕈᒪᔭᒃᑲ ᓇᑯᕐᒦᓂᕗᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᐱᓯᒪᑦᓱᑕ Minnie Grey-ᒥᒃ ᐱᒍᑦᔨᓂᕆᓚᐅᖅᑕᐃᑦ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᖄᖏᖅᑐᓂ 13-ᓂᑦ. ᖃᓄᐃᓘᖅᑎᐅᕕᒐ ᐊᓯᐊᖑᒻᒥᑎᓪᓗᒍ ᓯᕗᓪᓕᕐᒥ ᐱᒋᐊᖅᐸᓕᐊᑎᓪᓗᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒥ ᑲᑎᙵᔨᐅᕕᖏᓐᓂ. ᑖᓕ ᐃᓚᐅᓯᒪᒻᒥᔪᖅ ᑕᐃᑲᓂ ᑲᑎᙵᔨᐅᕕᒻᒥ, ᐅᐱᒋᓪᓚᕆᑦᑕᑲ ᐅᓂᒃᑳᑕᑎᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓯᒪᓕᖅᑐᖅ ᐃᓅᓯᕐᒥ ᑭᐱᓯᑦᑕᐃᓕᓂᕐᒨᓕᖓᔪᖅ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᕆᑦᓱᒋᑦ. ᑕᐃᒪᑦᓴᐃᓇᖅ ᐊᓯᐅᔨᖃᑦᑕᕋᑦᑕ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐃᓪᓕᓇᖅᑐᒪᕆᐊᓘᑎᓪᓗᒋᐅᒐᓗᐊᖅ ᓄᓇᓕᑦᑎᓂ ᐊᖅᓱᕈᕐᓇᑐᒃᑯᑦ, ᒪᑦᓱᐊᓇᙱᑐᒃᑰᖃᑦᑕᑐᒍᑦ ᐃᓱᒪᒋᑦᓱᒋᓪᓗ ᖃᐅᑕᒫᑦ ᐃᓚᖓᓂᓪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖅᓱᑕ ᐃᖅᑲᐃᑎᒋᑲᓪᓚᓇᖅᑐᓂ ᕿᒪᑦᑎᒋᓯᒪᓕᖅᑕᕗᓐᓂ ᐊᑑᑎᖃᑦᑕᕋᑦᑕ, ᐃᓱᒪᑦᓴᓯᐅᕈᑎᑦᓯᐊᖅ ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓘᓐᓇᑕ ᐊᓐᓂᓇᕋᑦᑕ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᑐᑭᖏᑎᒍᑦᓯᐊᒪᑕ ᐅᖄᖃᑦᑕᑕᒪ ᐊᕕᐊᔭᐅᑉ ᐅᖃᐅᓯᕆᑲᐃᓐᓇᑕᖏᓐᓂ ᓇᓪᓕᒋᔭᐅᕗᑎᑦ ᓄᓇᓕᓐᓂᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑲᓇᑕᒥ ᐊᓯᖏᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᓯᒪᓕᕐᒥᔭᕗᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑐᒍᑦ. ᐆᑦᑐᕋᐅᑎᒋᓗᒋᑦ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒥ ᐱᓇᓱᐊᕐᕕᓴᕐᓂ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐅᖃᑎᒋᙱᑕᒥ ᐱᓗᑲᓐᓂᒥ ᓄᖑᑎᕆᒍᑎᐅᒍᓐᓇᑐᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᒍᑦᔨᔭᐅᑦᓯᐊᖁᓗᒋᑦ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒥ ᐊᒻᒪᓗ ᐳᕙᓪᓗᓂᕐᒥ ᓄᖑᑎᑦᓯᒐᓱᐊᕈᑎᑦᓴᓂ 2023-ᖑᓕᖅᑎᓗᒍ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᑦᓱᑕ. 2023-ᖑᓕᖅᐸᑦ ᓄᖑᑎᕆᓯᒪᒍᑎᑦᓴᓂ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᓯᐅᒋᓐᓇᓯᒪᔪᑦ ᐃᓄᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᓂᖃᓚᐅᔪᑎᓪᓗᒋᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒥ ᑭᖑᓪᓕᐹᒥ ᓄᐃᑕᐅᔪᖃᖅᓯᒪᓕᖅᑎᓗᒍ ᐊᒥᓱᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖃᓚᐅᔪᒻᒪᑕ ᐊᖑᑏᑦ ᐃᓚᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂ ᐋᖅᑭᒍᑎᑦᓴᓯᐅᕈᑎᓂ. ᐱᓇᓱᐊᕐᕕᓂᓪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐃᓅᓱᑦᑐᐃᓗ ᐱᐊᕋᐃᓪᓗ ᐱᓗᑲᑦᑕᐅᙱᑑᕕᒋᒍᓐᓇᑕᖏᓐᓂ ᐅᖃᐅᓯᖃᕈᓐᓇᒥᑦᓱᑕᓗ ᐱᐅᓯᑦᓯᐊᓂᒃ, ᐱᓇᓱᒍᓯᑦᓯᐊᓂᒃ, ᐱᓇᓱᒍᑎᑦᓴᑖᕆᓯᒪᔭᑦᑎᓂ, ᐅᓇ ᐅᖃᕈᒪᔭᕋ, ᓄᓇᑖᕈᑎᒥ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᑖᕈᓯᕐᒥ ᐃᓅᓱᑦᑐᐃᑦ ᐊᑑᑎᑎᑕᐅᓛᕐᒪᑕ ᐆᑦᑐᕋᖅᑎᑕᐅᓗᑎᒃ ᖃᓄᖅ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᒍᑎᒋᓲᖏᓐᓂᒃ. ᓵᙵᔭᖃᓪᓚᕆᓛᕐᒥᓱᑎᓪᓗ ᐃᓱᒪᖃᑦᓯᐊᓂᕐᒨᓕᖓᔪᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑉᐱᒋᔭᖃᓪᓚᕆᓛᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᓇᓂ ᐱᓇᓱᕝᕕᒋᔭᐅᓲᓂ, ᐃᓂᒋᔭᐅᓲᓂ, ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒥᒪᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓱᒪᖃᑦᓯᐊᓂᖅ ᐱᓇᓱᐊᑦᓯᐊᕈᓐᓇᓂᐊᑐᐊᕈᑦᑕ ᖃᓄᐃᓘᖅᑎᐅᕕᑦᑎᓂ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Natan. Chukotka-ᓕᐊᓯᒋᕗᒍᑦ, Lubov. ᑲᔪᓯᒋᑦ. Да, спасибо большое. У нас есть комментарий небольшой. Мы очень благодарны руководителю комитета. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒥᒃ ᐅᖄᒐᕕᑦ. Очень приятно и удобно работать с ней. Minnie Grey-ᒥᒃ ᓇᑯᖅᓴᒪᕆᑉᐳᒍᑦ. ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᑦᓱᒍ ᐃᓱᒪᓇᓪᓚᕆᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒪᑦ. Selma Ford ᓇᑯᕐᒦᓚᕆᒻᒥᔭᕗᑦ ᐋᖅᑭᓱᐃᖃᑦᑕᓚᐅᔪᒻᒪᑦ ᑲᑎᒪᓂᕆᖃᑦᑕᓚᐅᔭᕗᓐᓂᒃ ᐃᓅᓯᕐᒥᒃ ᑭᐱᓯᑦᑕᐃᓕᓂᕐᒨᓕᖓᔪᓂᒃ, ᐃᓅᓱᑦᑐᓅᖓᔪᓂᒃ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑦᓯᒍᑏᑦ ᑕᑯᑦᓱᒋᑦ ᐃᖅᑲᐃᒍᑎᒋᑲᐃᓐᓇᕋᑦᑎᒋᑦ ᑲᑎᒪᓂᕆᖃᑦᑕᓚᐅᔭᕗᓐᓂ. ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᖅ ᐱᒻᒪᕆᐊᓘᕗᖅ, ᑎᒥᒃᑯᑐᐃᓐᓇᐅᖏᑦᑐᖅ, ᐃᓱᒪᒃᑯᓗ. ᐃᓱᒪᖃᑦᓯᐊᓂᖅ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ, ᑕᐃᒪᑦᓴᐃᓇᕐᓗ ᑕᑯᖃᑦᑕᒥᔪᒍᑦ. ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᐅᑉ ᑎᒥᖁᑎᖓ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᑎᑦᓯᓚᕆᒋᐊᖃᖅᑐᕆᒻᒥᔭᕗᑦ. Chukotka-ᒥ ᑲᑎᒪᓂᖃᖅᑎᓗᑕ ᐋᓐᓂᐊᓯᐅᖅᑏᑦ ᐃᓚᐅᓂᖅᓴᐅᓚᐅᔪᒻᒪᑕ ᑲᑎᒪᓂᕐᓂ. ᓂᕆᐅᑦᓱᑕᓗ ᑲᔪᓯᓚᖓᓂᕐᒥᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᒍᑎᓂᒃ. ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ᓯᕗᓕᖅᑐᖃᕆᐊᖃᕐᒪᑦ, ᓯᕗᓕᕈᓐᓇᑐᖃᕆᐊᖃᕐᒪᑦ, ᐃᓅᓯᑦᓯᐊᓂᓪᓗ ᐃᓗᓯᖃᑦᓯᐊᓗᑎᒃ ᐃᓅᓯᖃᕈᓐᓇᑐᖃᕆᐊᖃᕐᒪᑦ, ᐅᕙᒍᑐᐃᓐᓇᐅᖏᑦᑐᖅ, ᐃᓅᓱᑦᑐᐃᑦ ᐱᒍᓐᓇᕕᖃᖅᑎᑕᐅᒋᐊᖃᕐᒪᑕ, ᓯᕗᓕᖅᑎᖑᒋᐅᕈᓐᓇᕆᐊᖃᕐᒪᑕ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑕ. ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᕗᒍᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓇᑉᐹᕈᑦᓯᓚᖓᓗᒋᑦ ᐃᓚᐅᕕᒋᑦᓯᐊᕈᓐᓇᑕᖏᓐᓂ ᐃᑲᔪᖅᑎᒌᖃᑎᐅᕕᓐᓄᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, Lubov. Yes, I would like to just say What? ᐃᓱᒪᒃᑯᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖅ ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔪᐃᓐᓇᐅᒐᑦᑕ. ᓄᓇᓕᕗᓪᓗ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᒥᒃ ᐊᔪᐃᓐᓇᐅᔨᓪᓚᕆᒋᐊᖃᖅᓱᑎᒃ. ᐅᖃᖅᑕᐅᖃᑦᑕᕇᑲᐃᓐᓇᒪᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᐊᕉᓂᖅᓴᐃᑦ ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑕᐅᑦᓯᐊᓕᐅᒥᒋᐊᓖᑦ. ᐃᓘᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᑕ ᐃᓕᑦᓯᖂᓚᐅᕋᑦᑕ ᖃᓂᒪᓐᓇᓕᕆᑦᓱᑕ ᐊᕐᕌᒎᓐᓂ ᒪᕐᕉᓂ ᐊᓂᒍᖅᑑᓂ. ᐃᓅᓂᕗᑦ, ᐃᓚᒌᓐᓂᕗᑦ ᐱᒻᒪᕆᐊᓘᓂᖓ, ᓄᓇᒦᒍᓐᓇᓯᐊᕐᓂᕗᓪᓗ ᐱᒻᒪᕆᐊᓘᓂᖓ ᓄᐃᒋᐊᓪᓚᓚᐅᕐᒪᑦ. ICC-ᒃᑯᓂ ᓴᐳᑦᓯᒋᐊᓪᓚᖁᖓ ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖓ ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᑦᓴᐅᖏᓐᓇᓕᒫᕆᐊᖃᕐᒪᑦ, ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᑎᒋᓚᖓᑦᓱᒍᓗ, ᑲᔪᓯᓚᖓᒐᒪ ᑖᒃᑯᓇᓂ ᑲᑎᒪᔪᓂ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐃᓐᓇ ᐅᖃᔭᐅᓚᐅᕐᒥᔪᖅ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᕈᖅᐸᓕᐊᒋᐊᖃᕐᓂᖓ ᑖᓐᓇ ᐊᖅᑯᑎᐅᑎᓪᓗᒍ ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒥᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᐅᓪᓚᕆᒋᐊᖃᖅᑐᐃᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ Aviaja-ᐅᑉ ᐅᖃᖅᑲᐅᔭᖏᑦ, ᐃᓅᑦᓱᑕ ᐃᓅᖃᑎᑦᓴᔭᕆᙱᑕᑦᑕ ᓴᓇᓯᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᐱᑦᔪᔨᒍᑎᓂᒃ ᑕᒫᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᐱᓇᓱᒍᑎᖃᕋᓱᐊᖅᐸᒐᓗᐊᖅᑐᒍᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ ᑐᖅᑯᓚᕆᖃᔭᙱᒪᑕ. ᐱᓗᐊᖅᑐᒥᒃ ᐃᓄᓕᕆᒍᓰᑦ, ᐱᐊᕋᕐᓂᒃ ᓴᐳᒻᒥᒍᓰᑦ, ᐃᓱᒪᒃᑯᓗ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᓕᕆᓃᑦ, ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᓄᐃᑎᕆᕙᓪᓕᐊᔪᑦᓴᓚᕆᐅᕗᒍᑦ. ᑕᒫᓂ ᐆᑦᑐᐊᖃᖅᐸᓕᐊᓯᒪᓕᕋᓗᐊᖅᑐᒍᑦ, ᐊᕗᖓᐅᓕᑦᓯᐊᒪᕆᐊᓗᒋᐊᖃᕐᒪᑕ, ᓄᓇᒦᑦᑎᓯᓂᖅ, ᓄᓇᒥ ᒪᒥᓴᕐᕕᖃᓪᓚᕆᒐᑦᑕ ᐃᓅᓯᕆᑦᓱᒍ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᒫᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᐊᓂᕐᕋᒥᓂᑦ ᓅᑕᐅᕙᑦᑐᑦ, ᖃᓄᐃᓕᖓᓗᑎᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᑐᑭᓯᒪᔭᖏᑎᒍᑦ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᑦᓯᐊᓕᐅᒥᒋᐊᖃᕐᓂᖏᑦ. ᒪᑯᐊᓗ ᐅᐃᕆᒪᓇᖅᑐᓄᑦ ᐊᐅᓚᑕᐅᖔᓕᖅᓱᑎᒃ ᐃᓅᓯᕐᒥᓂᒃ ᓯᖁᑦᑎᐸᑐᐃᑦ ᑎᒍᔭᐅᑕᑐᐃᓐᓇᓕᖅᓱᑎᒃ, ᖃᓄᐃᓕᖓᓗᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑲᔪᖔᕈᓐᓇᖃᕗᑦ? ᑕᒪᒃᑯᐊ ᖃᓪᓗᓈᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᐃᖅᑲᑐᐃᓂᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᑎᒍᔭᐅᒪᑎᑦᓯᕕᑐᐃᓐᓇᒨᔭᐃᔪᐃᑦ, ᐊᓯᐊᒎᖅᑐᒥᒃ ᓄᐃᑦᓯᕙᓪᓕᐊᓚᐅᖅᑕ. ᐃᒪᐃᓕᐅᕐᓂᒥᒃ ᐅᖄᕙᒃᑲᑦᑕ ᐱᓇᓱᐊᕐᒥᔪᒍᑦ ᑕᒫᓂ. Program by Inuit for Inuit, I think, is very, very important, and I thank all of you for ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᓄᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᓄᑦ ᐋᖅᑭᓱᖅᑕᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᕆᒐᒃᑯ. ᑐᓵᒍᓐᓇᑲᐃᓐᓇᕋᑦᓯᖓ ᓇᑯᖅᓴᒪᕆᑉᐳᖓ, ᑲᑎᒪᑦᓯᐊᕆᐊᓪᓚᓚᖓᕗᓯ. ᓇᑯᕐᒦᓗ Vivian, Aviaja, ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᑐᓕᒫᑦ ᐃᓘᓐᓇᓯ ᓇᑯᕐᒦᒃ. We are also on the land of the French, so I add merci. Thank you, Minnie. Thank you for the presentation, and especially I thank you for your tireless work that you've done for ICC. ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᒋᖃᑦᑕᓯᒪᔭᓯ ICC-ᒃᑯᓄᑦ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᐊᒥᓱᓂ, ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐃᓘᓐᓇᓯ ᑕᒡᒐᓂ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒻᒥ ᖃᐃᓯᒪᒍᓐᓇᕋᑦᓯ. 15 minutes ᓄᖅᑲᖓᑲᐃᓐᓇᓯᒐᑦᑕ, ᐃᓘᓐᓇᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᓯᕿᙳᔭᓯ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᐅᒃ. 15 minutes. 15 minutes break. Monica. Hello, Dalee. Yes, before we begin, I just wanted to note the fact that we're behind schedule, and perhaps you would like to make an announcement just indicating that, if necessary, we'll go beyond time, but that people should be mindful of the fact that we are behind schedule. Thank you. Thank you, Dalee. I think we can begin soon as well. Canada has quorum. Is Alaska back? Vivian, are you able to let us know? Чукотка на месте. Thank you. Good afternoon. Good afternoon. This is Vivian. Yes, we have quorum. Okay. Greenland? ᓇᑯᕐᒦᒃ. Okay, thank you. All right. Welcome back, everyone. I hope you were able to. ᑐᙵᓱᓕᕐᒥᒋᑦᓯ, ᑕᓯᕐᓯᒐᓚᒋᐊᐱᑲᐃᓐᓇᑐᕕᓂᐅᓂᐊᖅᑯᒍᑦ. ᑕᑯᓐᓈᐅᔮᖅᑎᑕᐅᑲᐃᓐᓇᓯᒪᔪᒍᑦ. ᑖᓐᓇ ᓂᐱᓕᐅᖅᑕᐅᒌᖅᓯᒪᔪᖅ ᐊᓛᔅᑲᒥᑦ ᑕᑯᓐᓇᓯᒪᔭᕗᑦ. Byron Nicholai. Hello, everyone. My name is Byron Nicholai, also known as I Sing You Dance. I come from Toksook Bay, Alaska, and I also come from Atmautluak as well. In these video clips today, I'll be dancing for you guys, mask dancing to be exact. Now, that video was in Whitehorse, Canada. That was the first time I mask danced, and let me tell you, it was an unbelievable experience, and I can't wait to share more with you guys. And then in the other video clip, I'll be singing Qakutaima, or Someday. Now, that song was inspired by going after your dreams, because someday you'll get there, so don't stop, and hope y'all have a great day. Ajutannasunritatangvalaganga. Avatungnitangaqa kinahuangtuniunga, asahuangtunvinridu, maybe I'm too lazy nga. Pitsaqanridamkin, for being too kudirnga. Tauvang miqsuri taqawadam kinganituniqa. Tapukna pada kurilini tauvang binapaktakin kapa igang nakshirka sohni metlakto. Nisas pumalariak syutin kaitun nisariunga sa asin rilang randing nakshutun. That's all that could be said. Agayutannasunritatangvalaganga, kuyauyuiturilini, ikiuskilaqtutimiriuyaqtutaukantapiqnaqsiyaqtu. Tinaqiridutaqsugaqtalaqtakungnik. Tukchaqquqłunga qavchinagignigakamnik. Irnadnayuqłuni yanuyuqtaqługu jimiriunganani yaqtunnikinganjigiqunguqu yaqtiquqirnaqinaqłunridaqa. Pitsaqinridamkin taunawitajiqaqa. Taqquritaqquqadnaqłunridaqa. Taugampiqungaginganjuqutlamma. Akutayima wani wataliqni tangiqsungajiqaqatiuqamni. Inrilangan janritunnasunrilamku manna taihuriqtaqunni. Agayutannasunritatangvalaganga kuyauyuiturilini. Ikiuskilaqtutimiriuyaqtutaukantapiqnaqsiyaqtu. Suyagutlaraqaqaillunikayuqpalaqadilangkayaqsingaxpit kuyakamtihuaqłuqtakuvittanimni. Ikayuqpalaquvitajiq But we are we come can as the judge now. Agutayima witaguma bagani, especially with the jihud and janimni. Agutayima wani wataliqni tangiqsungajiqaqatiuqamni. Inrilangan janritunnasunrilamku manna taihuriqtaqunni. Agayutannasunritatangvalaganga kuyauyuiturilini. Ikiuskilaqtutimiriuyaqtutaukantapiqnaqsiyaqtu. Thank you very much. Thank you for that lovely performance. Nakurmiik. Now moving into our next reports, I'd like to welcome Katti ᑐᙵᓱᒃᑎᓯᒍᒪᓕᖅᐳᖓ Frederiksen and Aluki Kotierk, ᐊᒻᒪᓗ Kotierk ᑲᓇᑕᒥ. A report on education and language. ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒧᐊᖓᔪᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᕐᒧᓪᓗ. To Katti first. Monica, qujanaq. Tassa Monicap oqarneratut saqqummiussineq una ikinngilarutut qutsappunga. Monica ᐅᖃᑮᓐᓇᒪᑦ ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᑕᐅᒐᒪ ᑖᓐᓇ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᖅ Aluki-ᓗ ᐅᖃᓚᖓᒐᓐᓄᒃ, ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓚᖓᒐᒪ Assembly-ᒥ. ᑖᓐᓇ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᕋ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᐅᑉ ᒥᑦᓵᓅᓕᖓᓚᖓᔪᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ. ᐃᓚᒋᔭᐅᕗᖓ ᑖᒃᑯᐊ ICC-ᒃᑯᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᑲᑎᒪᔨᓐᓄᑦ. IMAK-ᒥᐅᑕᐅᑦᓱᖓ, ᑎᒥᐅᔪᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᔨᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᖄᕐᓂᒃ ᐅᑭᐅᓂᒃ 10-ᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᖃᐅᔨᒪᒐᑦᓯᒋᑦ. ᑖᓐᓇ Utqiaġvik ᑕᐃᓯᒍᓯᖅ 2018-ᒥ, ᑕᐃᑲᓂ ᑕᐃᓯᓂᖏᓐᓄᑦ ᐅᓐᓂᑑᑎᖃᖅᓯᒪᔪᑦ ᑐᑭᑖᖅᑐᕕᓂᐅᑦᓱᑎᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᓯᑕᒪᐃᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓈᑦ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᑲᑎᒪᔨᖃᕆᐊᓖᑦ, ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᔨᐅᕕᒃ ᐱᒋᔭᖃᓗᐊᙳᐊᓱᓂ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐱᒋᐊᖅᑕᓯᐅᑎᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᐃᓕᖓᔪᓂᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒍᑎᑦᓴᓕᐅᕐᓂᓄᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒍᑎᑦᓴᓂᒃ ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ. ᐃᓚᒋᔭᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒥᒃ ᐃᓄᑐᖃᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦ ᐊᑑᑎᓯᒪᔭᖏᓪᓗ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒥ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᕕᐅᑎᓗᑕ ᐱᐅᓂᖅᐹᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᓐᓂᒃ ᐱᐅᓯᒋᐊᕐᓂᒧᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᓐᓂ ᐊᓪᓚᕈᓯᖏᓐᓂᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᑯᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓪᓗᑕ ᐊᑕᐅᑦᓯᑯᑦ ᐋᖅᑭᓱᕐᓗᒋᑦ ᑲᔪᓯᓕᕈᑦᑕ ᑐᓴᐅᒪᖃᑎᒌᓐᓂᖏᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᐱᐅᓂᖅᐹᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᐅᒍᓐᓇᑐᑦ ᐱᒍᓐᓇᑕᕗᑦ ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᓂᒃ ᓯᑕᒪᕆᖏᔭᖅᑑᔪᒍᑦ ᑲᑎᒪᔨᐅᑦᓱᑕ. Pausauraq Harcharek, Alaska-ᒥᒃ Yaayuk Stimpfle, ᑲᓇᑕᒥᒃ Robert Watt, June Shappa, Natalia Rodionova Chukotka-ᒥᐅᑦ, Kalaallit Nunaat Birthe Therkildsen, ᐅᕙᖓᓗ Katti. ᑕᐃᑲᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᔨ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᓯᒪᒐᒪ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᑦᑎᓂ. ᐱᖓᓱᓂᒃ ᑲᑎᒪᓯᒪᓕᖅᑐᒍᑦ ᑲᑎᒪᔨᐅᑦᓱᑕ, ᑖᓐᓇ ᖃᓂᒪᓐᓇᖅ ᑖᓐᓇ ᑕᐃᑲᓂ 2020-ᒥ ᑖᓐᓇ ᐊᑦᓱᕈᕐᓇᑑᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ ᑲᑎᐅᑎᒐᓱᒋᐊᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᓯᕿᙳᔭᖏᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑑᓂᖏᓐᓄᑦ. 7-ᒥ ᐅᓪᓛᒃᑯᑦ Chukotka-ᒥ. ᓇᑯᖅᓴᕗᖓ Hjalmar, ᓯᕗᓕᖅᑎᒋᔭᐅᔪᖅ ICC-ᒃᑯᑦ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᓐᓂ. ᐅᕙᑦᑎᓂᒃ ᑕᑯᑦᓯᓯᒪᒻᒪᑕ. ᖃᓄᖅ ᐱᓇᓱᐊᕆᐊᖃᕆᐊᖅ ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᒥᒐᒪ ᐊᑦᓱᕈᕐᓇᑑᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒪᑦ ᖃᓂᒪᓐᓇᔪᐊᒧᑦ. ᒪᑯᐊ ᐊᒥᓱᐃᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕖᑦ ᐅᒃᑯᐊᓯᒪᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒪᑕ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᐅᒻᒧᑎᑕᐅᓯᒪᔪᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᐅᑎᖃᑦᑕᕋᓗᐊᖅᓱᑎᒃ ᐅᖃᖃᑎᒌᖃᑦᑕᓱᑕ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᐃᑕᐅᓯᒪᔪᓂᒃ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓇᑭᑦ ᐱᔫᓂᕐᒪᖔᑕ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᐅᑉ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᒪᓂᖓ ᐅᖄᒍᑕᐅᑦᓱᑎᒃ. ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᔭᑦ ᖃᓄᐃᓕᖓᓂᖏᑦ ᐊᓛᔅᑲᒥ, ᑲᓇᑕᒥ, Chukotka-ᒥ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᓪᓗ. ᒪᑯᓂᖓ ᓄᓇᖃᑎᒌᖏᑦ ᐅᖄᒍᑎᒋᓯᒪᔭᖏᑦ ᐅᖄᒍᑎᖃᖅᓱᑕᓗ ᐃᓄᑐᖃᐃᑦ ᐃᓕᖅᑯᓯᕐᒥᒃ ᓇᑦᓴᓯᔪᑦ. ᒪᑯᓂᖓ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᕐᒥᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒍᑎᑦᓴᓂᒃ. ᓱᓇᐃᓪᓗ ᐱᐅᓯᒋᐊᖅᑕᐅᒋᐊᖃᕐᒪᖔᑕ. ᒪᑯᐊ ᐱᑦᔪᑎᒋᓗᒋᑦ. ᒪᑯᐊ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒍᑎᑦ ᑭᖑᓂᑦᑎᓂ ᖃᓄᐃᓕᐅᒍᑎᒋᔭᕗᑦ. ᐃᓄᐃᑦ ᑭᓇᐅᓂᖏᓐᓂᒃ ᐃᓕᖅᑯᓯᖏᓐᓂᓗ ᐅᖄᒍᑎᖃᓚᖓᔪᖓ ᐅᖃᐅᓯᕐᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓄᑦ. ᒪᑯᓂᖓ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖓᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᑦ, ᐅᖃᐅᓯᖃᑎᒌᙱᓂᖏᑦ ᐅᖄᒍᑕᐅᖃᑦᑕᓱᑎᒃ. ᐊᓗᑭ ᐅᖃᕆᐊᓪᓚᓚᖓᒻᒪᑦ ᑕᒪᑦᓱᒪ ᒥᑦᓵᒍᑦ ᐅᖄᓂᖅᓴᐅᓚᖓᒻᒪᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᑐᓕᖅᑎᓯᒋᐊᖃᖅᓱᑕ ᖃᓄᖅ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖓᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᖃᑎᒌᙱᓂᖏᑦ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᓂᖏᑦ ᐅᖄᒍᓯᖏᑦ. ᓴᐃᒪᖃᑎᒌᓐᓂᒧᓪᓗ. ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᑭᖑᓂᖏᑦ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᑦ ᐃᓄᑐᖃᐃᑦ. ᑖᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᒐᕆᒐᑦᑎᒍ ᒪᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᖃᖏᑦ. ᒪᑯᓂᖓ ᐃᓪᓕᕆᔭᖃᕐᓗᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓕᖅᑯᓯᖓᓂᒃ. ᒪᑯᐊ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒍᑎᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᓲᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᓐᓂ ᐊᓯᖏᓐᓂᒃ ᐃᓕᖅᑯᓯᓂᒃ. ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒍᑎᑦᓴᓕᐅᕆᐊᖃᖅᓱᑕ ᐃᓛᓐᓂᐅᙱᑐᖅ. ᐱᕕᑦᓴᐃᕈᒻᒥᒐᒪ. ᐊᓗᑭ ᐅᖄᓯᒻᒥᔪᖅ. Thank you, Katie. Aluki. ᓇᑯᕐᒦᒃ Katie, ᐊᓗᑭ. Thank you. ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᓂᓪᓕᐊᓂᐊᖅᑐᖓ, ᐅᖃᐅᓯᕆᓂᐊᖅᑕᒃᑲ Whova-ᒦᑦᑐᑦ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᕋᔅᓯᐅᒃ. ᐊᕐᕌᒍᒋᓚᐅᖅᑕᕗᑦ 2019 ᐃᖅᑲᐅᒪᔭᒃᓴᕆᔭᓯ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᓐᓄᑦ ᐃᓕᓴᕆᔾᔪᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑦ. ᑕᐃᑲᙵᑦ ᐱᒋᐊᕐᓂᖃᖅᖢᑎᒃ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᐃᓕᓴᕆᔭᐅᓂᐊᓕᓚᐅᕐᒪᑕ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᑦ ᐊᕐᕌᒍᓄᑦ 10-ᓄᑦ, ᐊᕐᕌᒍᒋᔭᕗᑦ 2022-ᒥ ᐱᒋᐊᕐᓗᓂ ᑭᒡᓕᖃᕐᓗᓂ 2032-ᒥᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ 10 ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᓐᓄᑦ ᐃᓕᓴᕆᔭᐅᓂᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᖅᑯᑎᒋᔪᓐᓇᖅᑕᕗᑦ ᐃᓅᓪᓗᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᖅᖢᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᓐᓂᒃ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑑᑕᐅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑖᓐᓇ ᐃᓕᓴᕆᔭᐅᓂᖅ ᐊᕐᕌᒍᓄᑦ 10-ᓄᑦ ᐊᑑᑎᖃᕐᓂᐊᖅᑐᖅ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᑦ ᓄᓇᓖᑦ ᐊᕕᒃᑐᖅᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᐃᑦ ᑎᒥᖁᑎᖏᑦ ᐱᓕᕆᖃᑎᒌᒡᓗᑎᒃ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᒃᑲᓐᓂᕐᓗᑎᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᓐᓂᒃ ᐱᓕᕆᖃᑎᖃᕐᓗᑎᒃ ᓇᖕᒥᓂᖅᓱᖅᑐᓂᒃ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕕᐅᖃᑦᑕᖅᑐᓂᒃ, ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᓪᓗ ᐊᕕᒃᑐᖅᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᐃᑲᔪᖅᑎᒌᒡᓗᑎᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᓂᕆᐅᒋᓪᓚᕆᒃᑕᕗᑦ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ 10 ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᑦ ᓵᖓᕕᐅᑎᓪᓗᒋᑦ, ᐸᕐᓈᕆᔭᐅᓇᓱᓚᐅᕐᒪᑦ ᑲᑎᒪᔨᓄᑦ ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ ᓄᓇᓖᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᑦ ᐊᕕᒃᑐᖅᑕᐅᓯᒪᔪᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᐃᑦ ᑎᒥᖁᑎᖏᑦ ᐊᕕᒃᑐᖅᑕᐅᓯᒪᔪᑦ. ᓄᓇᕐᔪᐊᖅ ᐊᖏᓂᖓᓄᑦ ᐊᕕᒃᑐᖅᑕᐅᓯᒪᖕᒪᑦ 7-ᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐃᓂᐊᖅᑕᒃᑲ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑑᖕᒪᑕ. Latin America and Caribbean, North America, Pacific, Asia, Africa, Arctic, ᐊᒻᒪᓗ Eastern Europe, Russian Federation, ᐊᒻᒪᓗ Central Asia and Transcaucasia. ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᕋᔅᓯᐅᒃ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᓄᓇᕐᔪᐊᖅ ᐊᕕᒃᑐᖅᑕᐅᓯᒪᖕᒪᑦ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᕐᒥᐅᑕᐅᑎᓪᓗᑕ Arctic-ᒥ ᐃᓚᒋᔭᐅᔪᒍᑦ. ᑕᒪᓐᓇᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᐃᑦ ᑎᒥᖁᑎᖏᑦ ᑎᒃᑯᐊᖅᑕᐅᓯᒪᓪᓗᑎᒃ ᐱᖓᓲᔪᑦ, ᒪᕐᕉᒃ ᓵᒦᒃ, Mikkel Eskil Mikkelsen, Norway-ᒥᐅᑕᖅ, Ulla-Karin Sarri, Sweden-ᒥᐅᑕᖅ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐃᓄᖃᖅᖢᑎᒃ ᐊᓗᑭ ᑰᑦᑎᖅ ᑲᓇᑕᒥᐅᑕᖅ. ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᔨ ᐊᕐᕌᒎᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᑲᑎᒪᓂᖃᖃᑦᑕᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᓯᒪᔪᑦ ᐸᕐᓇᐅᑎᒥᒃ ᓄᓇᕐᔪᐊᒧᑦ ᑐᕌᖓᓪᓗᓂ, ᑕᒪᓐᓇᓗ ᐃᓗᓕᖃᐅᕈᓘᔭᖅᖢᓂ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᑦ ᖃᓄᖅ ᐃᑲᔪᖅᓱᖅᑕᐅᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᕐᒪᖔᑦ, ᖃᓄᕐᓗ ᑐᕌᒐᖃᕐᒪᖔᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓗᓕᖏᑦ ᓲᕐᓗ ᑐᕌᒐᕆᔭᐅᔪᐃᑦ, ᓴᖅᑭᑕᐅᖁᔭᐅᔪᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᖃᓄᖅ ᐃᑲᔪᖅᑎᒌᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᕐᒪᖔᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᑦ ᑎᒦᑦ. ᐸᕐᓇᒃᑕᐅᓯᒪᓚᐅᕋᓗᐊᕐᒪᑦ ᑕᐅᕙᓂ Paris-ᒥᑦ ᐱᒋᐊᕈᑕᐅᓗᓂ ᐊᕐᕌᒍᒋᔭᑦᑎᓐᓂ ᐊᐃᕆᓕ 22-ᒧᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᑖᓐᓇ ᐅᖓᕙᕆᐊᖅᑕᐅᔭᕆᐊᖃᓚᐅᕐᒪᑦ ᖃᐅᔨᒪᑎᑕᐅᓂᐊᖅᑐᒍᑦ ᖃᖓᒧᑦ ᐋᖅᑭᒃᑕᐅᓯᒪᖕᒪᖔᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓱᒪᒋᔭᕋ ᐊᒃᓱᐊᓗᒃ ᐃᓅᓪᓗᑕ ᓴᖅᑭᔮᖅᑐᒃᑯᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᔭᕆᐊᖃᕐᓂᐊᕐᓂᖏᓐᓂᒃ. ICC-ᑯᑦ ᐱᓕᕆᖃᑎᖃᖅᖢᑎᒃ ᓄᓇᕗᑦ ᑐᙵᕕᒃᑯᓐᓂᒃ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᓚᐅᖅᑐᑦ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ ᕕᕗᐊᕆ 21-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᐱᒋᐊᖅᑎᑦᑎᓇᓱᐊᖅᖢᑎᒃ ᑖᓐᓇ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ 10 ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᓐᓄᑦ ᓵᖓᕕᐅᓂᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐅᓪᓗᖓ ᕕᕗᐊᕆ 21 ᓂᕈᐊᕆᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᐅᓪᓗᕆᔭᐅᓚᐅᕐᒪᑦ ᐅᖃᐅᓯᕐᖓᐅᑕᕐᒧᑦ ᐅᓪᓗᖓ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᖅᑯᑎᒋᓪᓗᑎᒍ ᐃᑲᕐᕋᒥᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᒐᓗᐊᖅᖢᑕ ᖁᕕᐊᒋᓪᓚᕆᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂ ᓄᓇᓂ ᐃᓚᐅᔪᓐᓇᓚᐅᕐᒪᑕ ᑕᐅᕙᙵᑦ Chukotka-ᒥᑦ, ᐊᓛᔅᑲᒥᑦ, ᑲᓇᑕᒥᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑲᓛᖦᖠᑦ ᓄᓈᓂ. ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᔪᓐᓇᓚᐅᕆᓪᓗᑎᒃ ᐅᖃᐅᓯᕐᒥᖕᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᖅᑯᓯᕐᒥᖕᓂᒃ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᔪᓐᓇᖅᖢᑎᒡᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᔪᙱᓐᓂᖏᓐᓂᒃ, ᐱᐅᔫᓂᖏᓐᓂᒃ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᑐᙵᕕᒋᓪᓗᑎᒍ ᑖᓐᓇ ᐊᕐᕌᒍᑦ 10 ᐊᒡᒋᖅᑐᑦ ᐃᓱᒪᓇᖅᑐᖅ ICC-ᒃᑯᑎᒎᓗᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓈᓂᙶᖅᓯᒪᓗᑕ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᔪᓐᓇᖅᑰᖅᑐᒍᑦ ᐸᕐᓇᐅᑎᒥᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᓐᓄᑦ ᓵᖓᔪᒥᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᖅᑯᑎᒋᓗᑎᒍ ᐃᓱᒪᒃᓴᖅᓯᐅᕆᔪᓐᓇᖅᑐᒍᑦ ᑭᓱᒥᒃ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᔪᒪᖕᒪᖔᑦᑕ ᐊᕐᕌᒍᖁᓕᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ. ᐊᒻᒪᓗ ᖃᓄᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᑦ ᓴᐳᔾᔭᐅᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᕋᔭᕐᒪᖔᑦ ᐊᕐᕌᒍᑦ ᐊᒡᒋᖅᑐᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᑦᑎᐊᖃᑦᑕᕈᓐᓇᖁᓪᓗᑎᒍ ᓴᖅᑭᔮᖅᑐᒃᑯᑦ ᓄᓇᓕᑦᑎᓐᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᕝᕙ ᐅᖃᐅᓯᕆᓂᐊᓚᐅᖅᑕᒃᑲ, ᑭᓯᐊᓂ ᖃᓄᐃᒃᓴᙱᒃᑯᔅᓯ ᐃᓚᒃᑲᓐᓂᐊᕐᔪᒍᒪᔭᒃᑲ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᓚᐅᕐᒪᑕ ᑕᖅᑭᐅᓚᐅᖅᑐᒥᑦ. ᖃᐅᔨᒪᖁᔨᔪᖓ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ, ᔫᓂ 21-ᒥ ᑲᑎᒪᓂᖃᒃᑲᓐᓂᓚᐅᕋᑦᑕ ᑲᑎᒪᔨᕋᓛᖑᑎᓪᓗᑕ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᑦ. ᑕᐃᑲᓂ ᑐᓴᐅᒪᖁᔨᕗᖓ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᐅᖃᑦᑕᕐᒪᑕ ᑎᓴᒪᑦ, ᒪᕐᕉᒃ ᐊᕕᒃᑐᖅᑕᐅᓯᒪᔪᓂ ᓄᓇᓕᖕᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓯᔾᔨᓚᐅᕐᒪᑕ, ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᐅᖃᑦᑕᕐᓂᐊᓕᖅᑐᑦ ᓄᓇᖓ ᐊᑎᖃᖅᑐᖅ Latvia, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐃᑉᐸᖓ India, ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᕋᔅᓯᐅᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᑦ ᑎᒥᖁᑎᖏᓐᓂ ᒪᕐᕉᖕᓂᒃ ᑎᓕᓯᖃᑦᑕᕐᒥᖕᒪᑕ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᐅᓚᐅᑲᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᕋᔅᓯᐅᒃ, Africa-ᒥᙶᖅᓯᒪᔪᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᕐᒥᙶᖅᓯᒪᔪᑦ. ᑕᐃᒪᓐᓇ ᖃᐅᔨᒪᖁᔨᕗᖓ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᕐᒥᙶᖅᓯᒪᔪᑦ ᓂᑭᑦᑖᖃᑦᑕᕋᑦᑕ ᐅᕙᖓᐅᓚᐅᑲᖕᓂᐊᖅᑐᖅ ᐊᕐᕌᒍᒋᔭᑦᑎᓐᓂ. ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᕆᓕᕐᓗᒍ ᓂᓪᓕᕈᒪᖕᒥᔪᖓ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᓚᐅᖅᑐᒥ ᑐᓴᐅᒪᑎᑕᐅᓚᐅᕋᑦᑕ UNESCO-ᒃᑯᑎᒍᑦ Paris-ᒥ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᐃᕆᓕᒧᑦ ᐸᕐᓈᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᒫᓐᓇ ᐸᕐᓇᒃᑕᐅᓕᕐᒪᑦ ᑎᓯᐱᕆ 13-ᖑᓂᐊᕋᓱᒋᔭᐅᓪᓗᓂ. ᑖᓐᓇ ᑐᓴᖅᑎᑉᐸᔅᓯ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᖅᑰᖅᑐᓯ ᑐᓴᖅᑐᓯᒍ. ᑭᓯᐊᓂ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ ᓇᒃᓯᐅᔾᔭᐅᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᖅᑐᖅ ᓇᓗᓇᐃᖅᑕᐅᑦᑎᐊᕐᓗᓂ ᑎᓯᐱᕆ 13-ᖑᓂᐊᕐᒪᖔᑦ, ᑖᓐᓇ ᑐᓴᖅᓯᒪᓕᕈᒃᑯ ᓯᐊᒻᒪᖅᑎᓛᖅᐸᕋ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᕝᕙ ᐅᖃᐅᓯᒃᑲ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐱᕕᖃᖅᑎᑕᐅᓵᕋᒪ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐊᓗᑭ, ᐊᒻᒪ ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑳᑎ. Because we are running behind, ᐱᕕᑦᓴᑎᓐᓂ ᑭᖑᓯᒐᓚᒐᑦᑕ, ᑕᖅᓵᐱᓐᓂ 20-ᓂ 30-ᒐᓚᓐᓄᑦ, ᐊᐱᖅᓲᑎᓯ ᓇᐃᓈᖅᓯᒪᖃᑦᑕᓚᖓᕙᓯᐅᒃ, 3 minutes-ᖃᖅᑎᓯᓚᖓᒐᑦᑕ. ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᓐᓂ, Qivioq Løvstrøm. ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᔪᖓ ᑳᑎᒥᓪᓗ, ᐊᓗᑭᒥᓪᓗ. Qivioq Løvstrøm-ᖑᕗᖓ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᕐᔪᐊᖓᓂ ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᔨᐅᕗᖓ, ᖃᐅᑕᒫᖅᓯᐅᑎᒃᑲᓐᓂ. ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖃᐅᓯᖅ ᐱᑐᑦᓯᒪᖃᑎᒌᓐᓂᖏᑦᑕ ᓇᓗᓇᙱᑐᖅ. ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒥ ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᑲᓛᓪᓕᑦ ᐅᖃᐅᓯᖓ ᐊᑐᖅᑕᐅᓲᖅ. ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᒋᐊᓪᓚᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᒪᒍᕕᑦ Danish ᐅᖃᐅᓯᖓ ᐊᑐᖅᑕᐅᓲᖅ. ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᓂ ᐅᖃᐅᓯᖓ Danish ᐊᑐᖅᑕᐅᓂᖅᓴᐅᓲᖑᒻᒥᓱᓂ. ᖁᕕᐊᒋᔭᖃᓪᓚᕆᒃᑯᖓ ᐅᖃᐅᓯᖃᕆᐊᒥᒃ ᑕᒡᒐᓂ ᐊᕐᕌᒍᒥ ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᒻᒪᑦ ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓇᖓ ᐅᖃᐅᓯᖓ ᐊᑐᖅᑕᐅᒋᐊᙵᓕᓚᐅᔪᒻᒪᑦ. ᑕᒪᓐᓇᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᓄᑦ ᐱᔭᖃᕈᑎᐅᓂᖅᓴᐅᓪᓚᕆᖃᑦᑕᓕᖅᓱᓂ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᓕᑐᐊᕋᒥᒃ. ᓇᓪᓕᐊᓂ ᐊᓂᒍᐃᙱᑐᖅᑕᖃᓚᐅᙱᑐᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᑕᒥᓂ ᑕᒡᒐᓂ ᐊᕐᕌᒍᒥ. ᑕᐃᒪᓕ ᐃᓕᓐᓂᐊᑏᑦ ᐱᕕᖃᖅᑎᑕᐅᓯᒪᒻᒪᑕ ᐅᖃᐅᓯᖅᑳᒥᓂᒃ ᐊᑐᕐᓗᑎᒃ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᒍᓐᓇᕕᖃᖅᑎᑕᐅᑦᓱᑎᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᑕᕕᓂᒥᓂ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᒋᒍᓐᓇᓯᓚᐅᔪᕗᒍᑦ ᐊᓂᒍᐃᕕᓐᓇᐅᖃᑦᑕᓯᑎᓪᓗᒋᑦ. ᐱᔭᖃᕐᓂᓴᐅᑦᓱᑎᓪᓗ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᒦᑦᑐᓂᒃ. ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᓂᕐᒥᓂ Danish-ᑎᑐᑐᐃᓐᓇᖅ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᒋᐊᑐᒍᓐᓃᕋᒥᒃ ᑲᓛᓪᓕᑦ ᐅᖃᐅᓯᖓ ᐊᑐᖅᑕᐅᒍᓐᓇᓯᑐᐊᕐᒪᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᓂᖏᓐᓂ. ᑕᒪᓐᓇ ᓄᐃᑦᓯᓯᒪᔪᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᓄᑦ ᐱᕚᓪᓕᓇᖅᑑᒋᐊᖓ ᐃᓅᖃᑎᒌᓐᓄᓪᓗ ᐱᕚᓪᓕᓇᖅᑑᓱᓂ. ᑕᐃᒪᓗ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᖅᑐᒥᒃ ᐃᓗᓯᖃᑦᓯᐊᑐᒥᒃ ᐃᓅᖃᑎᒌᒍᓯᖃᕐᓗᑕ ᐅᖃᐅᓯᕗᑦ ᓲᖑᓂᖅᐸᐅᒋᐊᖃᕐᒪᑦ ᐱᓇᓱᒍᑎᐅᓗᓂ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᕆᔭᕐᒥ. Thank you. ᓇᑯᕐᒦᒃ. We will now go to Alaska-ᒧᑦ. Vivian, ᑲᔪᓯᒋᑦ. Madam Chair, can you hear me? ᐊᖓᔪᖅᑳᖅ, ᑐᓵᒍᓐᓇᕿᖔ? ᑐᑭᒧᐊᑦᑎᓯᔨ, yes. Thank you. ᑲᔪᓯᒋᑦ. ᓇᐃᓈᕆᓚᖓᕗᖓ. ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᔪᖓ Katie-ᒥᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᕐᒥᓗ ᐅᓂᒃᑳᑲᐃᓐᓇᒪᑦ. ᓇᓗᓇᐃᕆᒋᐊᑦᓯᐊᓱᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖓᑕ ᐊᓂᒍᐃᒍᑎᐅᓯᒪᓂᖓᓂᒃ, ᑕᐅᖅᓰᖃᑦᑕᐅᑎᒍᑎᐅᓯᒪᓂᖓᓂᓪᓗ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᔪᓂᒃ ᐃᓄᐃᓪᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᑎᓕᕆᔭᐅᓂᖏᓐᓂᒃ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᓘᓐᓇᖏᑦ ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒥᒪᑕ. ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᒋᕗᖓ ᐊᓗᑭᒥᒃ ᐅᓂᒃᑳᕈᓐᓇᑲᐃᓐᓇᒪᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᕐᒥ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ 10 ᐊᕐᕌᒍᖃᖅᑎᑕᐅᓂᖓᓂᒃ ᐊᕐᕌᒍᓂ 10-ᓂ ᐅᖃᐅᓯᖃᑲᐃᓐᓇᒪᑦ. ᓇᐃᓈᕆᓚᖓᕗᖓ ᐅᖃᐅᓯᒃᑲᓂᒃ. ᓇᐃᓈᕆᕗᖓ, ᐃᓕᓐᓄᑦ ᐅᑎᖅᑎᕙᕋ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, Vivian. ᑲᓇᑕᒧᑦ, Natan Obed. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᐅᖃᖅᑳᕈᒪᔪᖓ ᐅᓂᒃᑳᕋᑖᖅᑑᓐᓂᒃ ᓇᑯᕐᒦᓗᖓ ᑳᑎᒥᓪᓗ, Katti Motzfeldt, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓗᑭ ᑰᑦᑎᕐᒥᒃ. ᐱᓇᓱᐊᒻᒪᕆᑦᑕᐅᖃᑦᑕᑐᐃᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒧᐊᖓᔪᑦ ᐱᓪᓗᒋᑦ. ᐃᓚᒋᐊᕈᒪᔭᒃᑲ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᖅᑕᐅᑲᐃᓐᓇᑐᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᑐᑦ ᑲᓇᑕᒥ, ᓇᓗᓇᐃᕆᐊᓪᓚᓗᒍ ᐅᖃᖅᑳᕈᒪᔭᕋ ᐃᓄᐃᑦ ᑕᐱᕇᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᑲᑎᙵᔨᖏᑦᑕ ᐊᖏᖅᑕᐅᑎᑦᓯᓚᐅᕐᓂᖓ ᐊᓪᓚᕈᓯᕐᒥᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᐊᑕᐅᓯᐅᓕᖓᔪᒥᒃ, ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᑲᓇᑕᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᐃᑦᓯᓚᖓᓂᕐᒥᒃ ᑐᑭᑖᕆᐊᙵᕈᑎᒋᓯᒪᒻᒪᐅᒃ. ᑕᒐ ᐊᑐᖅᑕᐅᑎᑕᐅᕙᓪᓕᐊᓂᖓᑕ ᐱᒋᐊᖅᐸᓕᐊᓂᖓᓃᓕᖅᑐᒍᑦ ᑲᓇᑕᓕᒫᒥ. ᐊᒻᒪᓗ 2019-ᒥ ᐅᖃᐅᓯᖅᑳᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᑕ ᐊᕐᕌᒍᒋᔭᐅᓂᖓᑕ ᓇᓗᓇᐃᖅᑕᐅᓚᐅᔪᒻᒪᑦ Robbie Watt, ᑕᐃᓐᓇ ᐅᖃᖅᑕᐅᑲᐃᓐᓇᒥᔪᖅ, ᑕᐃᒃᑯᓇᓂ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦᑐᓂ commissioner-ᖃᑎᒋᔭᐅᒻᒥᔪᖅ, ᑲᒪᔨᐅᖃᑎᐅᒻᒥᔪᖅ. ᐃᓄᑦᑐᑦ ᐅᖃᐅᓯᐅᑉ ᐊᑐᖅᑕᐅᓕᖅᑎᑕᐅᒋᐊᓪᓚᓂᖓᓂ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᒥ. ᐃᓄᑦᑐᑦ ᐅᖃᐅᓯᐅᑉ ᐊᑐᖅᑕᐅᑎᑕᐅᓂᖓᑕ ᐊᑭᒋᒐᔭᖅᑕᖏᓐᓂᒃ ᒥᑦᓴᐅᓵᕈᑎᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᓯᒪᓕᕐᒥᔪᒍᑦ. ᐱᓇᓱᒍᑎᑦᓴᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᓄᑖᓂᒃ ᐃᓄᑦᑐᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᓕᖅᑎᓗᒍ ᐱᒋᐊᖅᑎᓯᕙᓪᓕᐊᒍᑎᐅᒐᔭᖅᑐᓂᒃ. ᓄᓇᑦᑎᓂ ᐅᖃᐅᓰᒃ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᔫᒃ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᓪᓗ ᐅᐃᕖᑎᑐᓪᓗ ᐅᖃᐅᓰᒃ ᑖᒃᑯᐊᖑᒻᒪᑎᒃ, ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖓ ᐅᖃᐅᓯᕗᑦ. ᑕᒪᒃᑯᐊᓗ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᒍᑎᖏᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒍᑎᐅᓗᓂ ᐅᖃᐅᓯᕆᔭᐅᒍᑎᑦᓴᖓ ᐃᓕᓐᓂᐊᕆᐊᙵᑐᓂᑦ ᑖᕗᖓᓕᒫᖅ ᐳᖅᑐᓂᖅᐹᓄᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᓄᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᒐᔭᖅᑎᓗᒍ, ᑕᒐ ᑕᐃᒪᐃᓕᖓᑦᔭᖏᒻᒪᑦ ᒫᓐᓇ. ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᕗᑦ ᑕᒐ ᐅᓪᓗᒥ ᐱᒍᓐᓇᕋᑕᙱᑐᑦ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕇᕈᑎᖃᕐᓗᑎᒃ ᐱᓇᓱᑦᑎᕈᕈᑎᒋᓗᒋᓪᓗ ᐅᖃᐅᓯᑐᐊᕆᓗᒍ. ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᒥ ᑕᒫᓂ ᑖᓐᓇ ᐱᔭᖃᙱᒍᑎᐅᓯᒪᒻᒪᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒥ ᐱᓇᓱᒍᑎᖏᑦᑕ ᐱᔭᖃᙱᒍᑎᒋᒻᒪᐅᒃ. ᐊᓯᑦᔨᕈᒪᔭᕗᑦ ᑕᒪᓐᓇ, ᓂᐱᖃᕈᑎᒋᓗᒍ, ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒥ ᐱᓇᓱᒍᑎᐅᓲᑦ ᐃᓄᒃᑐᒥ ᖁᕝᕙᑎᕆᔪᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᓄᐃᑎᕆᒍᑎᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᓇᑯᕐᒦᒃ, Natan. Chukotka-ᒧᑦ, Liubov Taian, ᑲᔪᓯᒋᑦ. Да, у нас есть комментарии от Валентины Леоновой, делегата от Чукотки ICC. Дорогие друзья. Valentina, ᑲᑎᙵᔨᐅᖃᑎᐅᔪᖅ Chukotka-ᒥᐅᓄᑦ, ᐅᖄᓚᖓᔪᖅ. И в нашей стране проводится политика. ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᕗᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᐹᓗᓐᓂᒃ ᓄᓇᓕᖃᑎᒌᑦᓴᔭᐅᙱᑐᖅ ᑕᒐ ᒪᓕᒐᖅᑕᖃᖅᓱᑎᓗ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓂᒃ. ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᑎᐅᔪᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᖃᑎᒌᙱᑐᓂᒃ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᓂᒃ, ᐱᓗᐊᖅᑐᑦ Chukotka-ᒥᐅᑦ ᐅᖃᐅᓯᖓᓂᒃ. Chukotka ᐃᓚᒋᔭᐅᓲᖑᒻᒥᒪᑦ IDIL. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓰᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐅᖃᐅᓰᑦ 10-ᓂᒃ ᐊᕐᕌᒍᖃᖅᑎᑕᐅᓂᖏᓐᓄᑦ ᐃᓚᒋᔭᐅᒻᒥᔪᖅ. ICC Chukotka-ᒃᑯᑦ ᐃᓚᒋᔭᐅᕙᓕᕐᒥᔪᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓄᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᓄᑦ. ᑕᐃᒪᓗ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᑦᑎᓂ ICC-ᒃᑯᓂ ᐊᖓᔪᖅᑳᕗᑦ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᓇᓗᓇᐃᔭᐃᓯᒪᔪᖅ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᐅᕕᓕᒫᕗᓐᓂ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᓂᒃ. ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᑦᑎᓂ ᐱᑕᖃᕐᒥᔪᒍᓪᓕ ᐱᓇᐃᓗᑕᓂᒃ. ᐃᓚᖏᓪᓗ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᓱᖅᑯᐃᑐᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᒪᓂᖃᑦᓯᐊᖏᑦᑑᓱᑎᒃ ᐅᖃᐅᓯᖅᑳᒥᓂᒃ, ᑕᐃᒪᐃᑦᑑᓲᖑᒻᒥᒪᑕ, ᑭᓯᐊᓂ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᓯᖏᓐᓇᓲᖑᔪᒍᑦ ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᒋᓂᐊᖅᑕᕗᓐᓂᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᒪᓕᖅᓴᐃᒍᑎᑦᑎᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᖅᑳᒥᓂᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᐃᓗᑕᖃᕈᑎᐅᓚᕿᒻᒥᔪᖅ ᐅᓇ ᑲᐃᕙᓪᓚᒍᓯᖃᙱᓗᐊᖅᑎᑕᐅᓂᖓ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᑎᑦᑎᓂ ᐅᖃᐅᓯᖅᑳᓂ ᑲᐃᕙᓪᓚᒍᓯᖃᖅᑎᑕᐅᙱᓗᐊᕐᓂᖏᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᔨᑦᑎᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᐃᓐᓇᖃᑦᑕᑐᒍᑦ ᑲᕙᒪᒃᑯᓂᓪᓗ ᑲᐃᕙᓪᓚᒍᓯᑖᖅᑎᑕᐅᒋᐊᓪᓚᕋᓱᐊᖅᓱᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑕᐅᕕᐅᓲᑦ. ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᑦᑎᓂᑦᑕᐅᖅ ᐊᑐᐊᒐᑦᓴᑕᖃᕐᒥᔪᒍᑦ ᐅᖃᐅᓯᖅᑳᒥᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᑎᓂᒃ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᒋᐊᓪᓚᒥᓪᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᓐᓂᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐳᖅᑐᓂᖓ 9 ᑭᖑᓂᖓᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᑏᑦ ᑐᑭᑖᕈᓐᓇᑐᑦ ᓄᓇᓕᓕᒫᓅᓕᖓᔪᓂᒃ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖓᓂᒃ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᒍᑎᓂᒃ ᐊᑐᕈᒪᒍᓐᓇᑐᑦ. ᖃᐅᔨᓴᕈᑎᓂᒃ ᐋᖅᑭᓱᐃᓯᒪᒻᒪᑕ ᐅᖃᐅᓯᖅᑳᒥᒃ ᖃᐅᔨᓴᕈᑎᓂᒃ ᐱᐊᕋᕐᓄᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᓄᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᒍᒪᔪᓄᑦ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᔪᓂᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᓛᓕᑕᐃᓐᓇᑐᓂᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒍᑎᑕᖃᕐᒥᔪᒍᑦ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᓂᒃ ᐱᓂᐊᕐᓂᖃᖅᑎᓯᓲᖑᒻᒥᓱᑕ ᐅᖃᐅᓯᖅᑳᖓᓅᓕᖓᔪᓂᒃ. ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᕐᓗ ᖁᕕᐊᓱᒍᑎᖃᓲᖑᒻᒥᓱᑕ ᐅᖃᐅᓯᖅᑳᕆᔭᐅᔪᓂᒃ. ICC Chukotka-ᒃᑯᑦ ᐃᓚᐅᕕᖃᓲᖑᒻᒥᔪᖅ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓᓕᒫᖅ ᐱᓂᐊᕐᓂᒋᔭᐅᓲᓂᒃ. ᐊᒥᓱᙳᑦᓯᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ ᐊᑐᐊᒐᕐᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᖅᑳᑰᖅᑐᓂᒃ. ᐊᒥᓱᐃᓂᒃ ᐊᑐᐊᒐᕐᓂᒃ ᐊᒥᓱᙳᖅᑎᑕᐅᓯᒪᔪᖃᓕᖅᑐᖅ, ᒋᐊᓪᓚᓛᕐᒥᓱᓂᓪᓗ ᑕᒡᒐᓂ ᐊᕐᕌᒍᒥ ᐅᓂᒃᑳᑐᐊᓂᓪᓗ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐅᓂᒃᑳᖏᓐᓂᒃ ᐃᓄᑦᑎᑑᖅᑐᓂᒃ. ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ ᐱᓇᓱᐊᖅᑐᓄᑦ ᐃᓚᐅᕕᖃᕐᒥᔪᒍᑦ ᑐᓴᕇᖅᑲᐅᔭᕗᓐᓂ ᐅᓂᒃᑳᑕᐅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Ekaterina, Liubov-ᓗ. ᑕᐃᒪᓕ ᐱᕕᑦᓴᑭᑦᑑᓂᕗᑦ ᐃᑉᐱᒋᓗᒍ, ᑳᑎᓘᓐᓃᑦ ᐊᓗᑭᓘᓐᓃᑦ ᐃᓱᓕᒋᐊᕈᑎᓂᒃ ᐅᖃᖁᓕᕐᒥᔮᒃᑲ. ᑳᑎ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᒪᕆᓗ. Yes, we can hear you. ᐱᒻᒪᕆᐅᕗᖅ, ᓇᓗᓇᙱᑐᖅ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖓ ᑐᑭᓯᓴᕈᑎᓂᒃ ᐳᑯᒋᐊᖃᕐᓂᕗᑦ ᐃᓘᓐᓇᖏᓐᓂᑦ ᓄᓇᒋᔭᐅᔪᓂᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂᑦ. ᓱᓇᐃᓪᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᑎᑦᓴᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᖃᑦᑕᒪᖔᑕ, ᖃᓄᕐᓗ ᐊᑑᑎᔭᐅᖃᑦᑕᒪᖔᑕ ᐅᖃᐅᓯᖅᑳᒥᓂᒃ ᐊᑐᖅᓱᑎᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᓱᑎᒃ, ᓱᓇᐃᓪᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᓯᐊᕈᑎᑦᓴᐅᓂᖅᐸᐅᒪᖔᑕ. ᖃᐅᔨᒪᒌᕋᒪ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᓐᓂ, ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓇᖓᑕ ᐅᖃᐅᓯᖓ ᐊᑐᕇᖅᓱᒍ ᐃᓕᓐᓂᐊᓯᑦᓴᑐᐊᕐᒪᑕ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᓲᖑᒻᒪᑕ. ᑭᓯᐊᓂ ᐅᑭᐅᓂ ᐊᒥᓱᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᔨᓄᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᓯᒪᓕᖅᓱᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᓱᖓ ᐅᖃᕆᐊᖃᖅᑐᖓ ᐊᒥᓱᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑏᑦ ᓄᖅᑲᐃᓇᓲᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑕᒥᓂᒃ ᐊᓂᒍᐃᒐᑎᒃ ᐱᔭᕇᖃᑦᑕᕋᑎᒃ. ᑕᒡᒐᓕ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐊᑑᑎᓯᒪᔭᕋᑦᑎᒍ ᖃᐅᔨᒪᔭᕋᑦᑎᒍᓗ ᐊᒥᓱᕕᑦᓱᑕ ᑕᑯᓲᖑᒐᑦᑕ. ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᑦᓴᖃᓛᕈᑦᑕ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᖃᑐᐊᕈᑦᑕ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᐅᑉ ᐃᓗᖅᑯᓯᖓᓂᒃ ᐃᑉᐱᒋᔭᖃᙱᑐᒥᒃ. ᑕᐃᒫᑐᐊᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᒐᕐᓂᒃ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᑎᑦᓯᖃᑦᑕᓚᖓᑐᐊᕈᑦᑕ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᑎᑦᓴᓂᓪᓗ ᐊᑐᐊᒐᕐᓂᓗ ᐃᓗᖅᑯᓯᐅᑉ ᐊᓯᐊᓂᑦ ᐱᔪᕕᓂᕐᓂᒃ ᐊᑐᑐᐊᕈᑦᑕ ᓱᕐᕋᐃᓚᖓᒻᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᐅᑉ ᐃᓕᑦᓯᒍᓐᓇᓂᖓᓂᒃ ᑐᑭᓯᒍᓐᓇᓂᖓᓂᓪᓗ. ᑕᐃᒪ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᒻᒥ ᐃᑦᓯᕙᓯᑦᓴᑐᐊᕈᓂ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᒻᒨᓴᑐᐊᕋᒥ ᐊᑐᐊᒐᒍᓗᓐᓂᒃ ᒥᑭᔪᓂᒃ ᑎᒍᓯᒋᐊᓕᒃ, ᐃᓂᒋᒋᐊᓕᒻᒥᓄᑦ ᐃᑦᓯᕙᒋᐊᓕᒃ, ᑐᑭᖃᕐᓕᑦᓯᓇᙱᑐᓂᓪᓗ ᐅᓂᒃᑳᑕᓕᓐᓂᒃ ᐊᑐᐊᖅᓯᒋᐅᖅᓴᕆᐊᖃᖅᓱᑎᒃ. ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐱᐅᓯᖏᓐᓂᒃ ᐃᑉᐱᒋᔭᖃᙱᑐᓂᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᑎᓂᒃ ᐊᑐᖅᐸᑲᑦᑕ. ᑭᓯᐊᓂ ᐱᔭᑦᓴᖃᕋᑦᑕ ᐊᒥᓱᐊᓗᓐᓂᒃ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐊᓯᑦᔨᑐᖅᑕᐅᒍᑎᑦᓴᖏᓐᓂᒃ ᐊᒥᓱᓂᓪᓗ ᐱᓇᓱᖃᑎᑦᓴᖃᖅᓱᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒡᒐ ᐊᒥᓲᒻᒪᑕ ᐱᔭᑦᓴᕗᑦ. Thank you. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᑳᑎ, ᐊᒻᒪᓗ ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐊᓗᑭ. ᑕᐃᒪ ᑭᖑᓪᓕᐹᖓᓄᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᑦᑎᓄᑦ ᐅᓪᓗᒥᓯᐅᑎᓄᑦ, ᑐᙵᓱᑦᑎᓚᐅᖅᓯᐅᒃ Carolina Behe Alaska-ᒥᑦ ᐅᖄᓚᖓᒻᒪᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᖏᓐᓂᒃ. Carolina. Thank you, quyana. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Okay. Hello, delegates, elders, youth, ICC leadership, colleagues, and others. ᑲᑎᖓᒋᐊᖅᑐᓯᒪᔪᑦ, ᐃᓄᒻᒪᕇᓪᓗ, ᐃᓘᓐᓇᖏᓪᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᓂᒃᑳᓚᖓᔭᒃᑲᓂ ᐃᓪᓕᑎᕆᒍᑎᐅᓚᖓᔪᑦ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᓯᑕᒪᓂ ᖄᖏᖅᑐᓂ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᓕᖅᑕᕗᓐᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᖏᓐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᓴᐃᒍᑎᐅᒋᐊᖃᓚᖓᓯᒪᒻᒪᑕ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᒪᔨᕐᔪᐊᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᓈᒻᒪᓈᖅᑐᓂ ᑲᑎᒪᔨᐅᕕᓐᓂ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᒨᓕᖓᔪᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᖓᔨᓄᑦ ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ. ICC-ᒃᑯᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓚᖃᕐᒥᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᑐᑭᑖᕈᓐᓇᓂᖏᓐᓅᓕᖓᔪᓂᒃ ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᑎᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᓂᒃ. ᐊᕐᕌᒍᓂ ᖄᖏᖅᑐᓂ ᓯᑕᒪᓂ ᐱᕙᓪᓕᐊᓯᒪᓕᖅᑐᒍᑦ ᑕᒪᒃᑯᓇᓂ, ᓱᓇᐃᑦ ᓂᕆᐅᒋᔭᐅᒻᒪᖔᑕ ᖃᓄᕐᓗ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓯᕗᒧᐊᖅᑎᒋᐊᕈᓐᓇᒪᖔᑦᑎᒋᑦ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᑯᑦ. ᑲᒪᒍᑎᖃᕐᓗᑕᓗ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᓂᒃ. ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᐃᓪᓗ ᐱᓇᓱᑦᑕᐅᒍᓯᖏᓐᓂ, ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᖏᓐᓂ ᓂᐱᖃᖅᑎᓯᒍᑎᑦᓴᓂᒃ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐱᓇᓱᐊᕐᕕᖏᓐᓂ ᐱᒋᐊᖅᐸᓕᐊᓯᒪᒻᒥᓱᑕ. ᐊᓪᓚᕕᕗᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᓪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᖏᓐᓂ ᓯᕗᒧᐊᖅᑎᓯᒋᐊᓪᓚᕈᑎᒋᑦᓱᒋᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᑐᑭᑖᕈᓐᓇᓂᖏᓐᓂᒃ, ᐃᓄᐃᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᖏᓐᓂᒃ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᓗ. ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓚᖃᕐᒥᔪᖅ ᐊᑐᖅᑕᐅᑎᑦᓯᓂᕐᒥᒃ ᐊᑐᒐᑦᓴᐅᒍᓐᓇᑐᓂᒃ ᓄᓇᓕᓐᓃᑐᓂᑦ ᓴᐳᑎᕆᔭᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᑲᕙᒪᖏᓐᓄᑦ. Within the last 4 years, ICC has facilitated ᐊᕐᕌᒍᓂ ᓯᑕᒪᓂ ICC-ᒃᑯᑦ ᑲᔪᓯᑎᑦᓯᓯᒪᓕᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᑦᓴᐃᑦ ᐋᖅᑭᓱᖅᑕᐅᕙᓪᓕᐊᓂᖏᓐᓂ ᑐᙵᕕᓖᓐᓇᐅᓱᑎᓪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᑐᖃᖏᓐᓂ. Some demonstrate a co-production of knowledge from ᐃᓚᖏᑦ ᓄᐃᑎᑦᓯᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᓰᑦ ᓯᕗᒧᐊᕙᓪᓕᐊᕈᑎᐅᓪᓗᑎᒃ ᖃᓄᐃᓕᖓᒋᐊᖃᕐᒪᖔᑕ. ᑕᐃᒪᑦᓴᐃᓇᓪᓗ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᔪᐃᑦ ᐊᓯᖏᑦᑕ ᐊᑐᕋᑦᓴᐅᖃᑎᐅᑎᑕᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓄᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒍᑎᐅᓂᐊᓕᖅᑎᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᖓᔨᓂᑦ ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ ᑲᑎᖓᔨᐅᕕᓐᓂᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᓄᓇᖃᕐᓂᒧᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᒧᓪᓗ ᐃᓕᖓᔪᑦ. ᐆᑦᑐᕋᐅᑎᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᐃᑕᑐᐃᓐᓇᑐᑦ. ᐊᖑᒻᒪᑎᙱᓐᓇᒪ ᐃᓛᓂᐅᙱᑐᖅ, ᓱᑲᑦᑐᐹᓘᓕᕐᒪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᙵᕕᐅᓚᖓᑎᓪᓗᒋᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᓕᖅᑐᓂ ᐋᖅᑭᓱᖅᑕᐅᓚᐅᔪᖅ ᐃᑲᔪᖃᑎᒌᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᓂᐊᖅᑐᐃᑦ ᓄᐃᑕᑎᑕᐅᒍᑎᑦᓴᖏᓐᓄᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᒍᑎᐅᑦᓱᑎᒃ, ᐊᑐᖅᑕᐅᓕᕐᒥᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓴᖑᑎᕆᕙᓪᓕᐊᒍᑎᐅᑦᓱᑎᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᒍᑎᐅᔪᓄᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᖓᔨᓂ. ᐆᑦᑐᕋᐅᑎᒋᓗᒍ ᑲᑎᖓᔨᐅᕖᑦ ᐋᖅᑭᓱᒋᐊᑦᓯᐊᑕᐅᒍᑎᑦᓴᖏᓐᓂ. ᑕᓯᐅᖅᓯᒍᑎᐅᒋᐊᑦᓯᐊᓂᐊᖅᑎᓗᒋᑦ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᑐᑭᑖᕈᓐᓇᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂ ᐃᓄᐃᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑐᑭᖃᑦᓯᐊᑎᓪᓗᒋᑦ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᓄᓇᓕᒻᒥᓃᑦᑐᓄᑦ. ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓂ ᑲᑎᖓᔨᐅᕕᓐᓂ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᑉᐱᒋᔭᐅᑎᑕᐅᒍᑎᑦᓴᖏᓐᓄᑦ. ᑕᐃᒪ ᑐᓴᐅᒪᕗᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᓕᕐᓂᖏᓐᓂ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᑦᑎᒍᑦ ᐅᖃᐅᓯᖃᕆᐊᓪᓚᕈᒪᕗᒍᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᖃᓄᖅ ᐃᓕᖓᓂᖃᕐᒪᖔᑕ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᖏᑦ. ᖃᓄᖅ ᐱᓇᓱᒍᑎᑦᓴᓂᒃ ᐋᖅᑭᓱᐃᕙᓪᓕᐊᒍᑎᐅᖃᑦᑕᒪᖔᑕ, ᐆᑦᑐᕋᐅᑎᓂᒃ ᑕᒃᑲᓂ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᒐᓗᐊᕐᒥᔪᒍᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᑐᑭᓯᒋᐊᓪᓚᕈᒪᑐᐊᕈᕕᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑏᑦ ᐊᑐᐊᕆᐊᑦᓯᐊᕈᓐᓇᒥᔭᐃᑦ. ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᐃᑦ ᐃᓚᖏᑦᑕ ᐅᓇ ᑲᒪᖃᑎᒌᑦᑐᓄᑦ. Carolina, ᓱᑲᓗᐊᒐᓛᑉᐸᓚᐃᒐᕕᑦ, ᑐᓵᔩᑦ ᐃᓚᖏᓐᓄᑦ ᓱᒃᑲᐃᓕᒋᐊᒐᓛᐱᓪᓗᑎᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᖑᒻᒪᑎᔭᐅᙱᒪᑕ ᐃᓚᖏᑦ, ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐃᑉᐱᒍᓱᒋᐊᑦᓯᐊᖁᔭᐅᒐᕕᑦ, ᐃᓛᓂᐅᙱᑐᖅ. I'll just start back with CAFF. Within the Conservation of Flora and Fauna, the CAFF working group, one example of the ᑖᒃᑯᐊ ᐆᒪᔪᐃᓗ ᐱᕈᖅᑐᐃᓗ ᐊᓯᐅᑦᑕᐃᓕᑎᑕᐅᓂᖏᓐᓅᓕᖓᔪᓂ ᑲᒪᓇᓱᑦᑎᓂ ᐱᓇᓱᐊᓚᖓᔪᓂ ᓄᐃᑕᐅᔪᖃᓕᓚᐅᔪᒋᕗᖅ ᑐᑭᓯᒪᔭᐅᔪᓂ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᔪᓂ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᓕᐅᕐᓂᐊᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᑎᐅᓂᐊᖅᑎᓗᒋᑦ ᖃᐅᔨᒪᓯᖏᓐᓂ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᑎᑕᐅᖃᑦᑕᕈᑎᒋᓂᐊᖅᑕᖏᓐᓂ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓂ. ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᓄᑦ ᑲᐃᓪᓗᑐᖅᑕᐅᔪᓂ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᓕᐅᖃᑦᑕᓗᑎᒃ ᐆᑦᑐᕋᐅᑎᒋᓗᒍ ᓄᓇ ᖃᓄᖅ ᐊᑐᖅᑕᐅᒪᖔᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑐᑭᓯᒪᔭᐅᔪᓂ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᔪᓂ ᑕᒪᒋᓐᓂ ᐊᑐᓪᓚᕆᓪᓗᑎᒃ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᐅᖃᑦᑕᓗᑎᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓘᓐᓇᖏᑦᑕ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᑦᑎᒍᑦ ᓯᕗᒧᐊᑦᑕᐅᑎᑦᓯᒐᓱᐊᕆᐊᓪᓚᖁᒍᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᑐᑭᑖᕈᓐᓇᕈᑎᑦᓴᖏᓐᓂᒃ. ᑲᒪᒍᑎᑦᓴᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᐅᕕᒋᑦᓱᒋᑦ ICC-ᒃᑯᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᖃᑦᑕᒥᔪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᐱᖓᑦ ᑐᓴᖅᑕᐅᑎᒋᐊᑦᓯᐊᕋᓱᑦᓱᒍ. ᑕᒡᒐ ᑐᓴᖅᑕᐅᑎᒐᓱᒻᒥᔭᖓᑦ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᓄᓇᙳᐊᓕᕆᓂᕐᒥ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᑦᑕ ᓄᐃᑕᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᑯᒍᓐᓇᒥᔭᓯ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑏᑦ ᑲᑎᒪᐅᑎᑦᓯᓂ. And the Minamata Convention. We have worked over the last 4 years and before ᐊᕐᕌᒍᓂ ᓯᑕᒪᓂ ᖄᖏᖅᑐᓂ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑯᒍᑦ ᐊᑦᔨᒌᑦᑎᓯᑦᓯᐊᑐᓂ ᐱᓇᓱᒍᓯᓂ ᓄᐃᑕᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂ ᓱᖅᑯᐃᑦᓱᑕ. ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᓪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓂ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᓄᓇᓕᖏᓐᓂ ᐃᓗᐊᖅᑐᖅ. ICC-ᒃᑯᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒍᑎᑦᓴᓂᒃ ᐊᖏᖃᑎᒌᒐᓱᐊᕈᑎᑦᓴᓂᓪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖅᐸᓯᒪᓕᖅᑐᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᓱᑯᐃᔭᐃᓂᕐᒥᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᑦᑕ ᐊᑐᕋᑦᓴᕆᓂᐊᖅᑕᖏᓐᓂᒃ. Studies of what successful co-production of knowledge looks like. These are only a few examples of advancing co-production. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᓪᓗᐊᕋᑎᒃ ᐆᑦᑐᕋᐅᑎᐅᑐᐃᓐᓇᑐᑦ ᖃᐅᔨᒪᓯᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᒍᑎᐅᖃᑦᑕᑐᓂᒃ. ᐃᓚᒋᔭᐅᒻᒥᔪᖅ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᕗᓐᓄᑦ ᐅᓇ. which directs ICC to continue ᖃᓄᐃᓘᖁᔨᒍᑎ ICC-ᒃᑯᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᖏᓐᓇᓂᐊᖅᑎᓗᒋᑦ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᓐᓂ ᓱᓇᐅᒻᒪᖔᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᖓ ᓱᓇᐅᒻᒪᖔᑦ. ᓄᐃᑎᕆᒍᑎᒋᓗᒍ ᐱᓂᐊᕐᓂᓕᕆᓂᑦᑎᒍᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᖃᕐᓂᑎᒍᓪᓗ ᐃᓂᖃᖅᑎᓯᓂᕐᒥᒃ. ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᒥ ᑲᑎᖓᔨᐅᖃᑎᒌᕝᕕᓂ ᓴᐳᑎᓂᒃᑯᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓂ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦᑕ. ᓱᑲᑦᑐᐸᐅᓇ. paper on the matter of local community. ᐆᑦᑐᕋᐅᑎᒋᓗᒍ ICC-ᒃᑯᑦ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᓂᒧᑦ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᓕᐊᕆᓯᒪᔭᖓᑦ ᓄᐃᑎᑎᑦᓯᒪᑦ ᐱᔭᕆᐊᑐᔫᒍᑎᒋᖃᑦᑕᑕᖏᓐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᕋᓱᐊᓯᑐᐊᕐᒪᑕ ᑎᒥᐅᔪᓂᒃ ᐊᓯᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᒨᓕᖓᔪᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᐃᑦᓯᒋᐊᓪᓚᖃᑦᑕᒥᒻᒪᑕ ᐊᕝᕕᐊᓗᑕᙳᖃᑦᑕᑐᓂᒃ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᑦᓯᐊᕈᑎᑦᓴᖏᓐᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᐊᑐᐊᒐᖅ ᑐᕌᒐᓕᒃ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐱᕕᑦᓴᓕᐅᕆᒍᑎᐅᒋᐊᓪᓚᕋᓱᐊᖅᓱᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖄᒍᑎᐅᕕᖏᓐᓂ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓄᐃᑲᐃᓐᓇᒥᔪᑦ ᑎᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᖃᕐᒥᔪᑦ ᖃᕆᑕᐅᔭᑎᒍᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒍᑎᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᖏᓐᓂᒃ, ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᖏᓐᓂᒃ, ᐅᖄᖃᑎᒌᒍᑎᐅᓂᐊᖅᑎᓗᒋᑦ ᐋᖅᑭᓱᐃᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ, ᑕᐃᓕᐅᑉ ᐅᖃᓪᓚᐱᓚᐅᕐᒥᔭᖓ ᑖᓐᓇ. UNF ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖏᓐᓂ 25-ᖑᒍᑎᖓᓂ 26-ᒥᓪᓗ, 27-ᒥᓪᓗ ᑲᑎᒪᓕᖅᐸᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᐱᖃᕈᑎᖏᓐᓂᒃ ᓯᕗᒧᐊᑦᑎᓯᒋᐊᕈᑎᐅᓗᑎᒃ ᐊᖏᖃᑎᒌᒐᓱᐊᕈᑎᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᕐᒨᓕᖓᔪᓂᒃ, ᓄᓇᒨᓕᖓᔪᓂᒃ, ᓴᐳᑎᒍᑎᐅᓚᖓᔪᓂᒃ ᐱᕈᖅᑐᓂᒃ ᓄᓇᖓᓂᓪᓗ. ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᒻᒥᓱᑕ. ᓴᒪ. This has all included ICC leading contributions to the special report of the oceans and cryosphere. ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᑦ ᐃᒪᖅᐱᓕᕆᓂᕐᒥ ᓱᖅᑲᐃᓯᒪ ICC ᐃᑲᔪᖃᑎᒌᑦᓱᑎᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᐅᑉ ᐱᐅᓕᐊᖅᑕᐅᒐᓱᐊᕐᓂᖓ ᐊᑐᓕᖅᑎᑕᐅᓂᖏᓐᓂ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᑎᒥᖁᑎᖏᓐᓂ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ICN-ᑯᓐᓂ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂ ᓄᓇᓕᓐᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᐆᑦᑐᕋᐅᑎ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᓂᕐᒥᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦ ᓱᓇᐅᒻᒪᖔᑕ, ᐱᓇᓱᐊᖅᑕ ᓕᐹᓚᒪ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᕿᒥᕐᕈᖁᐃᑐᓇᖁ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ Utqiaġvik ᑕᐃᓯᒍᑎᖓᓂ ᖃᐅᔨᔭᐅᒪᕙᓪᓕᐊᒻᒪᑕ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦᑕ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᓂᖏᓪᓗ ᐊᒥᓱᐃᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐊᖓᓚᑦᓯᒍᑎᖃᕐᒪᑦ ᑐᑭᖃᑦᓯᐊᑐᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂ, ᐃᓄᐃᓪᓗ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓂᒃ ᖃᓄᖅ ᑐᑭᑖᕋᓲᖑᒻᒪᑕ, ᒪᓕᒐᐃᓪᓗ ᖃᓄᖅ ᓄᐃᓲᖑᒻᒪᖔᑕ ᐃᓘᓐᓈᒍᓪᓗ ᐋᖅᑭᓱᖅᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓂ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓇᓪᓕᖁᐊᕇᑦᑐᒥᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᒥᒃ ᑭᖒᒪᑦᓯᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ICC-ᒃᑯᑦ ᑐᓴᐅᓯᒪᒻᒪᑕ 2018 ᐃᓘᓐᓈᒍᑦ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒻᒥ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᕌᖅᑎᓯᓐᓂᒪᑕ ICC-ᒃᑯᓂ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᓂᕐᒥᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᒪᓕᒐᓕᐊᕈᑎᒋᓯᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᓇᓪᓕᖁᐊᕇᑦᑐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑕᓯᐅᖅᓯᓚᖓᑎᓪᓗᒋᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒋᑦ UN-ᒃᑯᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑑᓪᓗ ᑲᑎᒪᔪᕕᖓ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᐃᑎᒍᑦ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᑮᓇᐅᔭᖃᖅᑎᑕᐅᓲᖑᒻᒪᑦ ᑐᓂᔭᐅᓯᒪᑦᓱᑎᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ICC-ᒃᑯᑦ ᐊᓪᓚᕕᖏᑦ ᐃᓂᓪᓚᑎᕆᓯᒪᑦᓱᑎᒃ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐱᓇᓱᐊᕈᑕᐅᔪᒥᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᖁᔭᖏᑦ, ᐃᓪᓕᕆᔭᖏᑦ, ᑕᓯᐅᖅᓯᒍᑎᑦ, ᒪᓕᒐᓕᐊᖑᓯᒪᔪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᓕᖏᓐᓂ, ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᓂ, ᑖᓐᓇ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᖅ ᐅᖃᓕᒪᖃᑎᒌᑦᑐᕕᓂᕐᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖏᓐᓂᒃ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓪᓕᕆᔭᖏᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᓕᓐᓄᓗ ᐊᓯᖏᓐᓄᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᑦ ICC-ᒃᑯᓂ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᐊᑐᖅᓱᑕ ᐱᓇᓱᐊᖅᓱᑕ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᑖᒃᑯᓄᙴᓕᖓᔪᓂᒃ ᐅᖄᕈᑕᐅᔪᓂᒃ ᐅᖄᔭᒃᑲᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᖅᑲᖓᑎᑦᓯᒍᑎᓂᒃ ᐃᓱᒫᓘᑎᓂᓪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᑎᒪᔭᖏᓐᓂ Chukotka-ᒥ, Alaska-ᒥ, Canada-ᒥ, Greenland-ᒥᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓰᑦ September-ᒥ, November-ᒥ 2022. ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᐹᖑᓚᐅᔪᒻᒪᑦ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᖃᓚᐅᔪᑦ ICC-ᒃᑯᑦ ᐃᓂᓪᓚᑎᓚᐅᔭᖓᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᖅ United States-ᒥ ᐃᓚᐅᓚᐅᔪᑦ ᐅᑯᓂᖓᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᒍᑦᔨᔪᓂᒃ ᐊᓪᓚᓕᕆᓂᕐᒥᒃ, ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᓂᒃ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᐃᓕᑦᓯᕋᑦᓴᖃᓚᐅᔪᑦ ᑕᒪᑦᓱᒪ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓂᖓᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᖃᕇᖅᑐᕕᓂᐅᑎᓪᓗᒋᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓂᖅᑲᑕᐅᓯᓚᐅᔪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᒍᑦ ᓲᖑᑎᓪᓗᒍ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᒪᓕᒐᖏᑦ ᑖᓐᓇ ᓄᐃᑕᕕᓂᐅᓚᐅᔪᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᑦᓴᓕᐊᕆᔭᕕᓃᑦ ᑕᐅᖅᓯᙱᑦᑐᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᒪᓕᒐᓕᐊᕆᓯᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᑕᓯᐅᖅᓯᒍᑎᓂᒃ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᓄᓇᓕᓐᓂ ᓇᓂᑐᐃᓐᓇᖅ ᐋᖅᑭᓱᖅᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᑎᒥᐅᔪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒥᒃ ᑖᓐᓇ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᖅ ᓄᐃᑕᐅᑎᓪᓗᒍ ᓄᓇᓖᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑦᑐᔾᔭᙱᒻᒪᑕ, ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᖅᑕᖃᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᒪᔭᒥᓂᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑕᐅᖅᓯᙱᑦᑐᑦ, ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐱᒻᒪᕆᓂᒃ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓂᖕᓂᒃ, ᐊᑦᔨᐸᓱᒌᙳᒐᓗᐊᖅᓱᑎᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑐᓂᓯᓂᕐᒧᑦ ᓄᓇᓕᓐᓂ, ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᑐᑭᑖᕆᒍᓐᓇᕐᒥᒃ ᓱᓇ ᓈᒻᒪᖅ ᐃᑦᑐᕆᔭᕐᒥᓂᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓗᓕᑕᖏᓐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓪᓕᕆᔭᖏᓐᓂᒃ, ᐃᓘᓐᓈᒍᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᖏᓐᓂᒃ, ᓵᓂᒃ ᑭᖒᒪᒋᔪᓂᒃ, ᓇᓪᓕᖁᐊᕇᑦᑐᒥᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᓯᑕᒪᐅᔪᖅᑑᒻᒪᑕ ᒪᓕᖅᑑᒪᖏᓕ. ᑖᒃᑯᐊ ᓱᓇᖃᙱᑦᑐᖅ ᐅᕙᒍᑦ ᐅᕙᒍᖃᙱᑐᐊᕋᑦᑕ, ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᐃᓐᓇᓗᑎᒃ ᐃᓄᓐᓂᒃ, ᐃᓕᑕᖅᓯᓂᖅ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᒃ ᐱᐅᔪᖅ ᐊᐅᓚᑦᓯᒪᓂᕐᒥᒃ. ᑐᓴᐅᒪᓂᒃ ᐱᑦᔪᑎᖃᕈᑎᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᓕᐊᖑᔪᑦ ᓯᑕᒪᐅᔪᙱᒐᖅᑐᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᑐᐊᖅᓯᓯᒪᙱᑦᑐᐊᕋᑦᑕ ᐊᑐᐊᖅᓯᒪᓕᖅᑎᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑏᑦ ᓱᖅᑲᐃᓯᒪᓇᖓᔪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᑉᐱᒍᓱᓐᓂᒥᒃ, ᐱᓇᓱᐊᖅᑎᓯᒍᓐᓂᒃ UN ᑎᒥᖁᑎᖏᓐᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᑎᒍᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᑎᒍᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᓖᑦ ᐊᑐᓕᕆᕐᒪᑕ ᓄᓇᓖᑦ ᐊᒥᓱᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᓯᑕᒪᐅᔪᖅᑐᑦ ᒪᓕᒐᓕᐊᖑᓯᒪᔪᑦ ᐊᒥᓱᓄᑦ ᑐᓂᖅᑲᑕᐅᓯᒪᓕᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᑦ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓯᒪᓕᖅᑐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᓯᑕᒪᓂᒃ ᐊᕐᕌᒍᓂᒃ ᐃᒋᔭᖃᕐᓂᑯᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᑯᓪᓗ ᐱᓂᐊᕐᓂᓕᕆᓂᑯᑦ ᐃᓄᓐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᔭᑦᑎᓂᒃ ᓄᐃᑕᒻᒪᑕ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you, Carolina. Carolina, ᓇᑯᕐᒦᒃ. We'd now like to, ᒫᓐᓇ, go to Greenland. ᐊᑯᑭᑦᑐᒧᑦ, Aslak, 3 minutes-ᓂᒃ ᐱᕕᑦᓴᖃᓯᕗᑎᑦ, ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᑐᐊᕈᕕᑦ, ᐊᐱᖅᓱᑎᑦᓴᖃᑐᐊᕈᕕᓪᓘᓐᓃᑦ. Siullermik Carolina oqariartuutaanik pingaaruteqartunik qujarusuppunga. ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᔪᖓ Carolina-ᒥᒃ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐱᒻᒪᕆᐹᓗᓐᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕈᑎᒋᑲᐃᑦᑕᖏᓐᓂᒃ. ᒫᓃᑦᓱᖓ ᑎᓕᔭᐅᒪᑦᓱᖓ ᑲᕙᒪᖁᑎᑦᑎᓄᑦ ᐃᓚᐅᖁᔭᐅᑦᓱᖓ ICC ᐃᓘᓐᓈᒍᑦ ᑲᑎᒪᓂᒻ ᒪᕆᖓᓂᒃ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᕆᒐᒃᑯ ᑕᒪᓐᓇ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᖓ ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐹᓘᒻᒪᑦ ᓄᓇᑦᑎᓂ ᐃᖃᓪᓕᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᒪᖃᐃᓐᓂᒧᑦ. ᐊᑦᓱᕈᑎᖃᖅᑕᓯᒪᓕᖅᑐᖅ ᐱᑦᔪᑎᖃᖅᓱᓂ ᒪᖃᐃᑦᑏᑦ ᑐᓴᖅᑕᐅᖃᔭᙱᓐᓂᑯᖏᓐᓄᑦ ᑲᕙᒪᒃᑯᓄᑦ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᕆᑲᐃᑦᑕᖏᑦ Carolina ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᑦ. ᑕᑯᓐᓇᑐᖓ ᖃᓄᖅ ᐊᓕᐊᒋᑦᓱᒍᓗ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᐅᔪᐹᓗᓐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᑐᔪᖅᑕᖃᕐᒪᑦ ᐃᑲᔪᖃᑎᒌᓐᓂᑯᑦ ᑲᕙᒪᓂᒃ, ᑲᕙᒪᐅᔪᑦ ᐃᓄᐃᓪᓗ. ᑭᓯᐊᓂ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᑦᑎᓂ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ ᐃᖃᓪᓕᐊᑏᑦ ᒪᖃᐃᑦᑏᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᑦᓯᐊᔭᙱᒻᒪᑕ ᑲᕙᒪᒃᑯᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕈᑎᒋᒻᒥᔭᕋ. ᑖᓐᓇ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐱᑦᔪᑎᒋᑦᓱᒍ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᖃᓪᓕᐊᑏᑦ ᒪᖃᐃᑦᑏᓗ ᐊᑦᓱᕈᑎᖃᕐᒪᑕ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ ᓯᓚᐅᑉ. ᐃᓚᖓᓂ ᐱᕚᓪᓕᕈᑎᑦᓴᖃᕈᑎᖃᕈᓐᓇᒥᔫᒐᓗᐊᖅ ᐱᓇᓱᑦᑎᓄᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᕋᓂ ᑕᒐᓕ ᑕᒫᓃᑦᓱᖓ ᑭᒡᒐᑐᖅᓱᖓ ᑲᕙᒪᒃᑯᑎᓐᓂᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᖃᓪᓕᐊᑎᐅᓯᒪᔪᖓ 12-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᖃᓗᐃᑦᓱᖓ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑭᒡᒐᑐᕋᒪ ᐃᖃᓪᓕᐊᑎᓂᒃ ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᔪᖓ ᐃᓘᓐᓇᓯᓐᓂᒃ. ᐃᓚᐅᓂᑦᑎᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒧᓪᓗ ᐃᓚᐅᒍᓐᓇᕋᑦᑕ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you, Aslak. We would now like to go to ᒫᓐᓇ ᐊᓛᔅᑲᒧᑦ ᓅᒋᐊᕈᒪᓕᕐᒥᔪᖓ, ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᑐᐊᕈᑦᓯ ᐊᐱᕆᐅᑎᑦᓴᖃᕈᑦᓯᓘᓐᓃᑦ. Vivian, ᑲᔪᓯᒋᑦ. ᑐᓵᒍᓐᓇᕿᑦ ᐅᕙᓐᓂᒃ? ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᔨ ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᖅ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. Carolina ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᔭᕋ. ᑖᑦᓱᒥᖓ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᕆᑲᐃᓐᓇᑕᖓᓂ ᑖᓐᓇ ᐊᑦᓱᕈᕐᓇᑐᐹᓘᒻᒪᑦ ᑕᑯᓐᓈᑲᐃᓐᓇᓱᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᐃᑦ ᐊᑯᓂᐅᙱᑦᑐᖅ 4 ᐊᕐᕌᒍᐃᓐᓇᐅᓕᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᑦᓱᑎᓪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᑦ ᐃᓪᓕᕆᓇᖅᑑᓱᑎᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦ ᐱᒻᒪᕆᓪᓚᕆᐅᒻᒪᑦ. ᑕᒫᓂ Alaska-ᒥ ᐃᓚᐅᓯᒪᓕᖅᓱᑕ ICC-ᒃᑯᓄᑦ ᑲᑎᒪᔨᐅᑦᓱᑕ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᕈᑕᐅᓯᒪᔪᓂᒃ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᑳᓄᐃᑎᑲᐃᓐᓇᑕᖏᓐᓂ ᓄᓇᓕᑦᑎᓂ ᐃᓚᐅᔪᖅᑕᖃᖅᓱᓂ ᓄᓇᑦᑎᓂ ᑲᐃᕙᓪᓚᒍᓯᕐᓂ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓱᑎᒃ ᐊᒥᓱᓂ ᑲᐃᕙᓪᓚᒍᓯᕐᓂ ᐃᑲᔪᖅᓯᓯᒪᑦᓱᑎᒃ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᓂᒃ ᓄᐃᑎᖅᑕᐅᔪᓂᓪᓗ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᓂᒃ Carolina ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᑕᖏᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᖃᕐᓄᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖏᓐᓂᒃ ᐃᓚᐅᓂᑐᐃᓐᓇᑰᙱᑦᑐᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᐃᑎᕐᓗᒋᓪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦ ᓱᖅᑯᐃᓗᒋᓪᓗ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ ᑕᑯᓐᓈᓂᕗᑦ ᐅᑉᐱᕆᔭᕗᑦ ᓱᖃᑦᓯᓂᕗᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᓴᐳᒻᒥᒋᐊᖃᖅᑐᕆᔭᕗᑦ Alaska-ᒥ ᐃᓅᓯᑦᑕ ᒥᑦᓵᒍᑦ. ᓇᑯᕆᔭᕋ Carolina ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᔭᖏᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᓂᕐᒥᒃ ᑲᐃᕙᓪᓚᒍᓯᕐᓂ ᐊᒥᓱᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᑕᖏᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦᑐᑦ ᐊᔪᐃᓐᓇᕈᑎᒋᓯᒪᔭᖏᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᑦᑎᓂᑑᙱᑦᑐᖅ Alaska-ᓕᒫᒥ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᖏᓐᓂ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᓯᖏᓐᓂ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓱᖅᑯᐃᓯᓂᒃᑯᑦ ᐊᑐᕐᓗᒋᓪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦ ᐅᑉᐱᕆᔭᕗᑦ ᐱᓪᓗᒋᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᑑᑎᒐᑦᑕ ᒫᓐᓇ ᐊᑦᓱᕉᑎᓇᖅᑐᓂᒃ Alaska-ᒥ ᒫᓐᓇ ᑐᓵᖃᑦᑕᑲᐃᓐᓇᕋᑦᑕ ᐅᓪᓗᒥ ᐅᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖅᐸᐅᑎᓪᓗᒍ ICC-ᒃᑯᑦ ᐅᕙᑦᑎᓂᒃ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᓯᒍᓐᓇᒪᑕ ᐊᑐᕈᓐᓇᓂᕐᒥᒃ ᖃᐅᔨᒪᔭᒃᑯᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᐅᓯᒋᐊᕆᓂᕐᒥᒃ ᓯᕗᓪᓕᐴᑐᔪᕈᑎᒋᐊᓕᑦᑎᓂ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Vivian. ᑲᓇᑕᒨᓯᕗᒍᑦ, Natan Obed-ᒧᑦ. ᓯᕗᓪᓕᖅ ᓇᑯᕐᒦᒃ Carolina ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᕋᑖᖅᑕᒋᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᔭᐹᓘᔪᒻᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᕈᑎᒋᑲᐃᓐᓇᑕᑎᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒋᑲᐃᓐᓇᑕᑎᑦ Alaska-ᒥᑑᙱᑦᑐᖅ ᐊᓯᖏᓪᓗ ᓄᓇᐃᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᒋᓯᒪᔭᖏᑦ ᑖᓐᓇ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦ ᓴᑐᐃᔭᐃᓂᕐᒥᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᑦ ᐊᑦᓱᕉᑎᒌᓐᓇᒥᒐᑦᑎᒍ ᑲᓇᑕᒥ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᖁᔭᓕᕆᓕᑐᐊᕋᑦᑕ ᐊᑐᓕᖅᑎᓯᓕᑐᐊᓕᕋᑦᑕ ᐊᐅᓚᑦᓯᖃᑎᒌᓐᓂᒃᑯᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᓃᑦ ᓱᖃᑦᓯᓃᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒧᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓕᑕᖅᓯᔭᐅᒍᑎ ᕋᓱᐊᖏᓐᓇᕋᑦᑎᒍ ᑖᓐᓇ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᓂᒃᑯᑦ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᑎᓂᒃ ᑐᑭᑖᕈᑎᖏᑦᑕ ᐊᑦᔨᒌᙱᑦᑐᑦ ᑎᒥᐅᔪᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᖃᓄᐃᙱᓂᕐᒧᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᓴᑐᐃᔭᐃᓂᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᒫᓐᓇ ᑕᑯᒋᐊᖅ ᐱᓇᓱᐊᕈᑕᐅᓯᒪᔫᓕᖅᑐᓂᒃ ᓇᑯᖅᓴᑐᖓ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦ ᐃᓄᐃᓪᓗ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒻᒪᕆᐅᑦᓱᑎᒃ ᐃᓱᒪᒋᔭᕗᑦ ᓄᓇᑦᑕ ᒥᑦᓵᒍᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᒪᔪᐃᑦ ᓄᐃᓯᒪᔭᕗᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᑖᑦᓱᒪ ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᖏᓐᓂᒃ ᐊᑐᓕᖅᑎᓱᒋᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᒥᒃ ᐱᖃᕐᓂᕆᐊᕈᑎᑦ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐃᓄᕕᐊᓗᐃᑦ ᑯᐊᐳᕆᓴᖏᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑕᓯᐅᖅᓯᓂᕐᒥᒃ ᑲᓇᑕᒥ ᑲᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓄᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒨᓕᖓᔪᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᐅᓯᖃᖁᔨᒍᑎᖏᓐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᑦᓱᑕ ᐊᖏᕈᑕᐅᓂᖏᓪᓗ ᖃᓂᐱᑖᓄᑦ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒧᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᒍᓐᓇᓯᑎᑦᓯᓚᖓᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᓯᖏᓐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᑕᐅᒋᐊᓕᓐᓂᒃ ᐱᐅᓯᖃᕈᑎᓄᑦ ᐊᖏᕈᑕᐅᓂᑦᓴᖏᓐᓄᑦ. ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᓕᖅᓱᑕ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓂᒃᑯᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᐱᑐᑦᓯᒪᖃᑎᒌᓐᓂᒃᑯᑦ, ᖄᖏᕐᓂᑯᓕᕋᓱᐊᕐᓂᑎᑦ ᑲᕙᒪᒃᑯᓄᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᕐᒨᓕᖓᔪᓂᒃ ᐊᑐᖅᑕᕗᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᐅᓯᖃᕈᑎᐅᔪᓂᒃ ᑕᓯᐅᖅᓯᓚᖓᑎᓪᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᒋᔭᖏᓐᓂᒃ ᐱᓂᐅᓯᐱᒻᒪᕆᐅᑉ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒪᒃᑯᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒐᓱᐊᕐᓂᖏᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᒋᔭᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᐃᑦ ᖃᐅᔨᓴᕆᐊᕈᑎᑦ ᐃᒪᐅᑉ ᐃᖅᑲᖓᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᕈᑎᑦᓴᐅᓚᖓᑎᓪᓗᒋᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᑎᒍᑦ, ᖃᐅᔨᒪᔭᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᑭᑖᕈᑎᐅᔪᖃᕋᓱᐊᓕᑐᐊᖅᐸᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑐᖅᑕᐅᖃᑦᑕᕋᔭᕈᑎᑦ. ᐱᑦᓱᑎᖓ ᓇᑯᕐᒦᒃ. Chukotka-ᓕᐊᓯᒋᕗᒍᑦ. Liubov Taian, ᑲᔪᓯᒋᑦ. Да, Моника, у нас совсем небольшой, краткий комментарий. Во-первых, в первую очередь, ᓇᐃᑦᑐᐹᓗᒻᒥᒃ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᖅᑐᒍᑦ. ᓯᓐᓇᕆᔭᖃᕋᑦᑕ ICC Alaska ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓪᓕᕆᓇᖅᑐᓂᒃ Carolina ᐱᓇᓱᑦᑎ ᑖᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᐃᑦ Carolina. ᑲᔪᓯᐅᑦᓯᓂᕐᒪᑦ ᐱᔭᕇᖅᓯᔨᕕᓂᑦᓯᓄᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᐃᑦᓯᓱᓂᓪᓗ ᐃᓄᓕᒫᓄᑦ. ᐊᖏᔪᐹᒥᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᕕᓂᑦᓯᓄᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᐃᑦ ᐊᑐᕐᓗᒋᑦ ᐊᑐᓕᖅᑎᓗᒋᓪᓗ Chukotka-ᒥ ᐊᑑᑎᒋᐊᖃᖅᑐᕆᓕᖅᑕᕗᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ. Thank you, Liubov, Carolina, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓄᖅᑲᕆᐊᓚᐅᙱᓂᑦᑎᓂ. ᑭᖑᓯᒐᓛᑉᐱᒐᓗᐊᖅᑐᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᑐᐊᖅᐸᑦ, ᐊᐱᖅᓲᑎᑦᓴᐅᔪᖃᑐᐊᖅᐸᑦ. ᐱᕕᑦᓴᑭᑦᑑᓕᕋᑦᑕ, ᓇᓪᓕᖏᑦ ᐱᒋᐊᕈᓐᓇᑐᒍᑦ, ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᓐᓂ. ᐃᑲᓂ ᑭᖑᓪᓕᐹᒥ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕈᑎᓂ ᓇᓪᓕᑐᐃᓐᓇᖏᓐᓂᒃ ᓴᖅᑭᑎᑕᐅᑲᐃᓐᓇᑐᓂ ᐅᓪᓗᒥ. ᐊᑯᑭᑦᑐᖅ, Kalaallit Nunaat, ᑲᔪᓯᒋᑦᓯ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᖓᔪᖅᑳᖑᔪᖓ ᑲᑎᒪᔨᓐᓂᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑯᑭᑦᑐᖅ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᐅᐱᒍᓱᑉᐳᖓ, ᐅᐱᒍᓱᒍᒪᕗᒍᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒻᒥᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᐊᑦᓱᕈᕐᓇᑐᖅᑕᖃᕈᓐᓇᒥᒻᒪᑦ ᑲᑎᒪᒐᓱᖃᑕᐅᑦᓱᓂ. ᑭᓯᐊᓂ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᒪᑦ ᒫᓐᓇ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓵᖓᐅᑎᓂᒃᑯᑦ ᐃᑲᔪᖃᑎᒌᓐᓂᑯᑦ ᐃᓅᖃᑎᑦᑎᓄᑦ ᐃᒻᒪᖃ ᐊᕐᕌᒍᓛᖅᑐᒥ ᐱᒍᓐᓇᓯᓛᖅᑐᒍᑦ. ᐅᖃᕈᓐᓇᑐᖓ ICC-ᒃᑯᑦ ᐱᓇᓱᑦᑎᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᐅᔫᒻᒪᑕ, ᖃᐅᔨᒪᒐᒪ ᐃᓘᓐᓇᖏᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑎᐹᓘᖃᑦᑕᓱᑎᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᔪᖓ ᑲᑎᒪᔨᑦᑎᓄᑦ, ᓇᑯᕐᒦᕈᑦᓯᒍᒪᔪᖓ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐱᐅᔪᐹᓗᓐᓂᒃ ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑎᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᓴᖅᑭᑎᑕᐅᖃᑦᑕᑲᐃᓐᓇᑐᑦ, ᖃᐅᑉᐸᑦ ᓂᕆᐅᑉᐳᒍᑦ ᑐᑭᒧᐊᕈᑎᒋᓛᖅᑕᑎᓐᓂᒃ. ᐅᓪᓗᖃᑦᓯᐊᓚᖓᒍᓇᖅᑯᓯ. Thank you. ᓇᑯᕐᒦᒃ. We will now go to Alaska. Alaska-ᒧᑦ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᖅᑐᖃᑐᐊᖅᐸᑦ ᑖᕙᓂ, Vivian-ᖑᑉᐸᓘᓃᑦ ᐊᓯᐊᖑᑉᐸᓘᓃᑦ, ᑲᔪᓯᒋᑦ. Vivian-ᖑᓕᕆᕗᖓ, ᐊᐱᖅᓲᑎᑦᓴᖃᖅᑯᒍᑦ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᖅᓱᑕᓗ, ᑕᑭᔪᒐᓗᐹᓗᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᓇᐃᓈᕆᐊᓚᖓᒃᑯ. ᑖᒃᑯᐊ ICC Alaska ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᑭᒡᒐᑐᕐᓗᒋᑦ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᖅᓱᑕ, ᐊᐱᖅᓲᑎᑦᓴᖃᖅᓱᑕᓗ ICC-ᒃᑯᓄᑦ ᐃᓚᐅᔪᐃᓐᓇᕈᑦᑕ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᐱᕆᓚᖓᔪᒍᑦ ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᒥᒃ Dalee-ᒥᒃ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐊᐱᖅᓲᑎᒥᒃ, ᓯᕗᒧᐊᕐᓂᑯᑦ, ᐊᑕᐅᑦᓯᑯᑦ ᓄᐃᑦᓯᓂᒃᑯᑦ, ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐊᐱᖅᓲᑎᒥᒃ. ᑖᓐᓇ ᑕᒡᒐ ᐊᐱᖅᓲᑎᒃ, ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖅ ᑕᒡᒐ ᐊᐱᕆᐅᑎᒃ. ᑐᓵᓕᕋᑦᑕ ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑎᒥᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᑦᔭᐅᒋᐊᓖᑦ ᑭᖒᒪᒋᔭᐅᔪᑦ ᐊᑦᔨᒌᒻᒪᑕ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᓕᒫᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᑦᔭᐅᒋᐊᓖᑦ ᑭᖒᒪᓇᖅᑐᑦ, ᐃᓪᓗᔪᐊᓂᒃ, ᐃᒪᖃᐅᑎᓕᕆᓂᕐᒥᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᕙᒪᒃᑯᑎᓐᓄᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑕᑯᓐᓈᑕᑦᑎᓂ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᑎᓐᓂ ᐃᓱᒪᒋᔭᐅᖁᑦᓱᒋᑦ. ᑕᐃᒪᙵ ᐊᔪᐃᓐᓇᓲᖑᑦᓱᑕ ᓇᓪᓕᖁᐊᕇᑦᑎᓯᓂᕐᒥᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓅᓯᖓᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᒥᒃ ᑐᙵᕕᖓ ᓄᐃᑕᑎᓐᓇᖁᑦᓱᒍ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑦᔨᒌᑦ ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᓴᐃᓐᓇᐅᓕᕐᒪᑕ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᐊᒥᓱᓂ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᒥᒃ ᑲᕙᒪᒃᑯᑎᓐᓂᑦ ᐱᐅᓯᖃᕈᑎᖃᓲᖑᑦᓱᑕ. ᐃᓅᑦᓱᑕ ICC-ᒃᑯᓪᓕ ᖃᓄᖅ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᑲᕙᒪᒃᑯᓂᖓ ᐊᐅᓚᑦᓯᒋᐊᕈᑎᒋᑦ ᑎᒥᐅᔪᒧᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓯᕗᒧᐊᕆᓂᕐᒧᑦ ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᑦᔭᐅᑎᒐᑦᓴᑎᓐᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓇᓪᓕᖁᐊᕇᑦᑎᓯᓂᕐᒥᒃ, ᐃᓕᖅᑯᓯᕗᓪᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᑭᖒᒪᒋᔭᑦᑎᓂᒃ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᑯᑦ? ᐊᐱᖅᓱᐳᒍᑦ ᑕᒡᒐ ᑖᓐᓇ ᐊᐱᖅᓲᑎᒃ ᑐᓂᓗᒍ Alice Dalee. Thank you, Vivian. ᓇᑯᕐᒦᒃ, Vivian. ᑐᓵᔪᖅ. ᑲᔪᓯᓚᖓᕗᖓ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᓐᓂ ᑲᓇᑕ ᑭᖑᓪᓕᐅᓯᒻᒪᑦ, ᑲᑎᒪᔩᑦ ᓇᓪᓕᖏᑦ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕈᓐᓇᑐᑦ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᖃᕈᑕᐅᑲᐃᓐᓇᑐᓄᑦ. ᒫᓐᓇ ᐱᕕᑦᓴᖃᓯᕗᑎᑦ, Johannes, ᑲᔪᓯᒋᑦ. Thank you, Monica. Nakummek, thank you, Arctic Council. I'm thankful that I'm given this opportunity. Minnie Grey, what she presented, I thought it was quite important for me as to how life and taimâk Kanukiak. Hello. She also, Kanukiak, uKumaittukut ingiggaKattamata, taimâk ilinniamilu, ilinniasiasimagatik, tamakkuninga kisiani pinasuagiamik, Kanugalallu nunami, nunakkut imakkulu sikukkulu, Kaujimagiamik ilinnialuasimammata. Ammalu taikkua Labradorimi Inuit notitauKattasimajuit, piutsiangitumik piviuKattasimammata. Taima asinginnut notitausimatuinnalutik. Tamakkua KuatsâtumagiusonguKattamata. Allât ullumimut taikkua kinguvângit, Kitungangit inngutangillu aulatitauKattalimmata sugusinik paivinut, ammalu tâkkua angutet taimâk tâkkununga pannanaitsimavinnut sollu aititaumatuinnalutik sollu kamagijaulattujaKattalimmata tâkkununga polisinut, idluatsaijunullu. Tamanna uvannut, uvannik attuimagikKaumat, uvannituinnaungituk asikkanik attuiKattamimmat Nunatsiavummi, ammalu Kanuk tâkkununga province-igijattinut sollu suligijugijauKattagatta, allâlonnet taimâk sunaunginittinik isumagijautuinnaKattanittinut tamanna uKumaittumagiuKattamat. Tainna Minnie Grey nakummejaga tamanna unikkautikKaumauk Kanullu tamanna nalunalungituk asittini avittusimajunillonet allât nunatsualimâmi Kanuk Inuit pijauKattamangâta. Taimaimmali tamanna attuimagikKaumat uvannik, allâlonnet uvannik ikKaititsikKaumat Zacharias Kunuk taggajâliagisimajanga Atanatsuak. Taimâk nallia omigijauligami, sillugijauligamillonet pikallâtauKattamat ammalu taima KimâKattanialluni, namullu Kimâvitsaminik napvâgunnagani, ikajuttisaminillonet. Taimaimmat upinnagani isumanga Kanuk pinialimmangâmmi nalulisongummat. Taimaittunik inuKammat, tamanna uKumaittumagiusongummat. Allâlonnet tamakkua ilangit namminik akKutigisimammigakkit. Taimaimmat Minnie Grey nakummemagittaga tamatsuminga sakKitsigunnakKaumat. Nakummek. ᓇᑯᕐᒦᒃ Johannes. I'm not seeing the timer on the screen. It was 5 minutes per country, so 5 minutes-ᓂᒃ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᑕᐅᓚᖓᑲᐃᓐᓇᒪᑕ. ᐋᑕᒥ, ᑲᔪᓯᒋᑦ. Thank you very much, Monica. I heard something today that was, ᑐᓴᑲᐃᓐᓇᕋᒪ ᐅᓪᓗᒥ, very interesting, ᑐᓴᕈᒥᓇᖅᑑᓱᓂ ᐱᓇᓱᐊᕈᑕᐅᔪᖅ, ᓂᒪᑎᓯᒍᓐᓇᓂᕐᒧᑦ, ᓅᑎᓯᒍᓐᓇᓂᕐᒧᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᕐᒧᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ. ᖃᐅᔨᒪᙱᑐᖓ ᓇᓪᓕᖏᓐᓂ ᑲᑎᒪᓂᕐᒥ ᐅᖃᕈᑕᐅᒐᔭᕐᒪᖔᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ ᓂᕿᑦᓴᓯᐊᖃᕆᐊᖃᕐᓂᖏᑦ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᒧᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓅᑕᐅᒋᐊᖃᕋᔭᕐᓂᖓ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕋᑦᑕ ᐊᓐᓂᑐᕐᓂᒥᒃ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐊᑐᕈᓐᓇᓂᕐᒥᒃ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᓂᕿᑦᓴᖃᑎᓯᒐᓱᐊᕐᓂᒥᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓈᓐᓂ. ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐆᒪᔪᖃᕋᑦᑕ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓂᒃ ᐊᒥᓱᓂᒃ. ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐱᐅᓕᐊᖅᑕᐅᒐᓱᐊᓲᖑᒻᒥᔪᒐᓗᐊᑦ, ᐅᕙᒍᓪᓕ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐃᓄᖃᑎᑦᑎᓂᒃ ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓪᓕᕆᔭᑦᑎᓂᒃ ᐊᕕᐅᑎᖃᑦᑕᓂᖅ ᓂᕿᓂᒃ, ᐃᓚᓐᓈᑎᓐᓂᒃ, ᐊᕕᐅᑎᖃᑎᖃᑦᓯᐊᓲᖑᒐᑦᑕ ᐆᒪᔪᖅᑕᑎᓐᓂᒃ ᑕᑯᒐᔭᕈᑦᑕ ᐱᐅᔫᒐᔭᖅᑐᖅ. ᐊᒃᑯᓂᖓ ᓂᕿᑦᓴᖃᖅᑎᓯᒐᓱᐊᕐᓂᑯᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖔᓐᓂ ᐆᒪᔪᖅᓯᐅᓂᖅ ᐱᑦᔪᑎᒋᓗᒍ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. We will now go to Chukotka. Chukotka-ᒨᓯᒻᒥᔪᒍᑦ, Liubov ᑲᔪᓯᒋᑦ. Да, у нас совершенно небольшой комментарий. Мы все здесь собрались как семья. ᓇᐃᑦᑐᐹᓗᒻᒥᒃ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᖅᑐᒍᑦ. ᐊᖏᔫᑦᓱᑕ ᐃᓚᒌᖑᑦᓱᑕ, ᐃᓄᒻᒪᕇᑦ, ᓇᔭᒌᑦ, ᐊᓂᒌᑦ, ᐃᑉᐱᒋᔭᖃᖅᑐᒍᑦ ᓄᑲᖅᓯᐸᐅᒋᐊᑦᑎᓂᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓂᒃ ᑕᑯᓐᓇᒍᓯᖃᕋᓗᐊᖅᓱᑕ. ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐊᑦᔨᒌᑉᐸᓲᒐᓗᐊᖅᑐᒍᑦ. ᓇᑯᕐᓴᓱᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᖃᕈᑕᐅᖃᑦᑕᑲᐃᓐᓇᑐᓂᒃ ᑕᒃᑲᓂ ᑲᑎᒪᓂᕐᒥ, ᐊᒻᒪ ᓴᐃᒪᓂᕐᒧᑦ ᓲᖑᓂᕐᒨᓕᖓᔪᓂᒃ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓇᑯᕐᓴᓱᑕᓗ Vivian ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᕆᑲᐃᓐᓇᑕᖏᓐᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᖃᕈᒪᑐᐃᓐᓇᑐᒍᑦ Vivian ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᕆᑲᐃᓐᓇᑕᖏᓐᓂᒃ ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᓇᑯᕐᒦᒃ Liubov, ᐅᒃᑯᐊᓯᒋᐊᙱᓗᐊᕋᓂ ᑲᑎᒪᓂᕐᒥᒃ. Dalee ᖃᓄᐃᓗᓚᖓᒻᒪᖔᑕ ᐊᑦᓱᒥᖓ ᑭᐅᕕᐅᒍᑎᑦᓴᖏᓐᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕈᑕᐅᖃᑦᑕᖅᑐᓂᒃ, ᐊᐱᕆᐅᑎᖃᕈᑕᐅᖃᑦᑕᑐᐃᓐᓇᓗᓂ ᖃᓄᐃᓕᖓᖃᔪᕕᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᓯᕗᓪᓕᒥ, ᖄᖏᐅᑎᑦᓱᑕ Greenland-ᒥᓗᐊᙳᐊᖅ. ᑖᓐᓇ ᓱᑲᓵᕆᐊᖅᑐᐃᓪᓗᒍ ᑭᐅᒍᑎᒋᓪᓗᒋᑦ ᐊᐱᖅᓲᑎᐅᖃᑦᑕᖅᑐᑦ Alaska-ᒥ. ᑖᓐᓇ ᑲᔪᓯᑎᑦᓯᒐᓱᐊᕐᓂᖅ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᕐᒥᒃ ᓄᐃᑦᓯ ᐅᖃᕈᓐᓇᓂᕐᒥᒃ ᐃᓕᖅᑯᓯᑎᒍᑦᑕ ᐃᓪᓕᕆᔭᑦᑎᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᖃᑎᑦᑎᓄᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᒪᔪᑦ ᐃᓪᓗᕗᑦ ᓄᓇᓕᑦᑎᕗᑦᑕ ᐱᒍᓐᓇᓂᖏᑦᑕ ᓯᕗᓪᓕᑦᑎᑕ ᓱᓇᖃᙱᓗᐊᕐᓂᕗᑦ, ᓯᕗᓪᓕᐳᑦᑕᐅᕆᐊᓖᓪᓗ ᓱᓃᓪᓗ ᑭᙳᒪᓇᕐᒪᖔᑕ, ᐊᒃᑯᐊᓗ ᐋᖅᑭᒋᐊᕈᑎᑦᓴᓂᒃ ᑭᙳᒪᒋᔭᐅᔪᓄᑦ ᓄᐃᑦᓯᓚᕿᓚᖓᑎᓪᓗᒐ ᐱᐅᓂᖅᓴᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᕈᓐᓇᓂᑦᑎᓂᒃ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᑐᑭᑖᕈᓐᓇᓂᑦᑎᓐᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓵᖓᓲᖑᔭᑦᑎᓂᒃ. ᐊᒃᑯᐊ ᐅᖃᕈᑎᒋᑦᓱᒋᑦ ᓇᓪᓕᖁᐊᕆᐊᖃᕐᓂᑎᓐᓂᒃ ᐃᓕᖅᑯᓯᑎᒍᑦ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᑯᓪᓗ. ᐊᒃᑯᐊ ᑐᙵᕕᒋᓪᓗᒋᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᒻᒪᕆᒃ ᐊᑑᑎᔭᐅᓲᖅ ᓯᕗᓕᖅᑎᓄᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᕝᕕᐅᔪᓄᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᓐᓇᒪᑕ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᖃᕈᑕᐅᖃᑦᑕᓂᖏᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ ᑭᙳᒪᒋᔭᕗᑦ ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᕋᑦᑕ United Nations-ᑯᓪᓗ ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᐃᑦᓯᒋᐅᑦᓱᑕ ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᒍᓐᓇᑐᓂᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᕐᓄᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᓂᓪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓕᒫᓂᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ. ᐊᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᐃᓪᓗᐊᑕᖏᓐᓄᑦ, ᐊᒃᑯᓂᖓᓗ ᓇᓪᓕᖁᐊᕆᑦᑎᓯᒐᓱᐊᕐᓂᖏᑦ ᑭᓇᐅᓂᑦᑎᓐᓂᒃ ᐃᓕᖅᑯᓯᑦᑎᒍᑦ ᐃᓪᓕᕆᔭᑦᑎᓐᓂᓗ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᒥᓪᓗ. ᑕᐃᒪᐃᓕᐅᖃᑎᒌᒍᓐᓇᓱᑕ ᐃᓕᒃᑯᓘᓐᓃᑦ, ᐃᓚᒌᒃᑯᓘᓐᓃᑦ ᐃᓅᑦᓱᑕ, ᐊᒃᑯᓂᖓᓗ ᓄᓇᓕᑦᑎᓐᓂᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓂ. ᑖᓐᓇ ᐱᒍᓐᓇᓂᑦᑎᓐᓂᒃ ᐊᖏᓕᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᒍᓐᓇᒪᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ, ᐊᐱᕆᐅᖅᓴᐃᒍᓐᓇᖅᑕᓗ ᐃᓅᖃᑎᑦᑎᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑭᙳᒪᒋᔭᖃᖅᑎᓂᒃ, ᐃᓪᓗᖁᑎᖃᕆᐊᖃᕐᓂᑯᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᐅᑉᐸᑦ, ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᐅᑉᐸᑦ, ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᒍᓐᓇᑎᓂᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊ ᑎᑕᐅᒋᐊᓖᑦ, ᐊᒥᓱᐃᑦ ᐊᐱᖅᓲᑏᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᐱᖅᓲᑎᐅᑲᐃᓐᓇᑐᖅ ᐋᑕᒥᒧᑦ ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐊᐱᖅᓱᑲᐃᓐᓇᕋᕕᑦ. ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᖅ ᐊᒃᑯᓂᖓ ᐱᒋᐊᙵᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᐊᑦᓱᒪ ᑕᐃᓯᒍᑎᐅᑉ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐅᓚᑦᓴᒋᐊᕈᑎᑦ ᐃᓱᒪᒋᔭᐅᓪᓚᕆᒋᐊᖃᕐᒪᑦ, ᐅᖃᐅᓯᖃᕈᑎᒋᑲᐃᓐᓇᑕ ᐱᕕᑦᓴᖃᕆᐊᖃᕐᓂᖏᑦ, ᐱᑦᓴᑕᖃᕆᐊᖃᕐᓂᖏᑦ, ᓂᒪᒍᓐᓇᓂᖏᑦ, ᓅᑉᐸᓪᓕᐊᒍᓐᓇᓂᖏᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᒥᓱᓂᑦ ᓄᐃᑎᑕᐅᓯᒪᔪᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒻᒪᕆᐅᑦᓱᓂ ᐆᑦᑐᕋᐅᑎᐅᒻᒪᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓄᑦ ᓂᓪᓕᕈᑕᐅᓲᖑᑦᓱᑎᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᓕᒫᒥ ᕿᒥᕐᕈᒐᓗᐊᕈᑦᑕᓗ, ᐊᒃᑯᓂᖓ ᑐᕌᓐᓇᑐᒥᒃ ᐆᑦᑐᕋᐅᑎᒋᓪᓗᒋᑦ ᓯᓚᓗᒐᐃᑦ North Slope Borough, ᐊᕐᕙᓂᐊᖅᑎᓕᕆᔩᑦ, ᐃᓄᕕᐊᓗᐃᓪᓗ ᓄᓇᖁᑎᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑦᔨᒌᙱᓂᖏᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑕ, ᐊᒃᑯᐊᓗ ᐊᑑᑎᔭᐅᓚᐅᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᐊᑑᑎᔭᐅᒍᓐᓇᓯᓗᑎᒃ. ᐱᑭᐊᓚᓱᕐᓱᐊᖅ ᐊᑯᓐᓂᖓᓂ ᑲᓇᑕᐅᓪᓗ ᑲᓛᖡᓪᓗ ᓄᓇ, ᐊᒃᑯᐊ ᑲᒪᒋᔭᖃᕈᓐᓇᓂᖅ, ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᓂᖅ, ᐱᑦᓴᑕᖃᕈᑎᑦᑎᓐᓂᒃ, ᐊᒃᑯᓂᖓ ᑭᙳᒪᒋᓲᑦᑎᓐᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ᓇᑯᕆᑦᓱᒍ ᓂᓪᓕᕈᑕᐅᓯᒪᒻᒪᑦ, ᐊᑦᓱᒪ ᐱᑦᔪᑎᒋᓪᓗᒍ ᓂᒪᕙᓪᓕᐊᒍᓐᓇᓂᖅ, ᐊᐅᓚᑦᓴᐸᓪᓕᐊᒍᓐᓇᓂᖅ, ᐱᓇᓱᐊᕈᓐᓇᑕᖏᓐᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ, ᐊᒃᑯᓂᖓ ᓄᐃᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒡᒐ ᑭᐅᒍᑎᒋᑲᓪᓚᑐᐃᓐᓇᑕᒃᑲ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you, Dalee. ᒪᑭ. This concludes day two of the 2022 General Assembly. Madam Chair. Go ahead. Is that Vivian? Vivian-ᖑᕕᑦ? Yes, through the chair. Okay. Go ahead. Madam Chair, ᑲᔪᓯᒋᑦ. I just want to pause and say thank you for, ᑐᑭᒧᐊᒃᑎᑦᓯᔨ, ᓇᑯᕐᒦᒃ, for your response. ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᕗᖓ Dalee-ᒥᒃ. ᖁᔭᓇ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you, Vivian. ᓇᑯᕐᒦᒃ, Vivian. So this concludes day two of the ᑖᓐᓇ 2022 General Assembly. 2022-ᒥ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᐅᑉ ᑐᖓᓕᐊᒍᑎᖓ. ᖃᐅᑉᐸᑦ ICC-ᑯᓐᓄᑦ ᑐᑭᒧᐊᒃᑎᑦᓯᔨᐅᓛᖅᑐᖅ, ᐊᓱᐃᓛᒃ Dalee Sambo Dorough ᑐᑭᒧᐊᒃᑎᑦᓯᓛᖅᑎᓪᓗᒍ I CC ᑐᑭᒧᐊᒍᑎᖓ ᑕᕿᒥ ᑕᑯᒋᐊᖅᑕᐅᒍᓐᓇᑐᖅ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐅᓪᓗᒥ ᑲᑎᒪᑦᓯᐊᑭᓐᓇᕋᑦᑕ. Caucus meeting, спасибо, 2 o'clock, Светочка, tomorrow. Спасибо, Тимур, спасибо. Здорово. Okay, everyone. Recording stopped. A couple of points before everyone leaves. Jocelyn has directions. Jocelyn. Hey, Bridget, you still there? Yes, I am. Okay, so other people started talking. I'm going to go to original audio, I guess. So what are we doing now? Yeah, I think we can close. Okay, I wasn't sure who's going where. All right, thank you, interpreters. I think that was it. Thank you, everyone. See you tomorrow.